Saide meke mi lobi en, saide meke mi wani en, saide meke mi lobi en, saide meke mi wani en, na fu en mofu ede, mi lobi en, futu ede, mi wani en, lobi ede, mi lobi en, mofu ede, mi wani en, fa ai waka, mi lobi en, fa ai modo, mi wani en, fa ai lolo, mi lobi en, mi deki a lobi de, mi wani en, esa na san tigi sa, mi lobi en, mi lobi en so, mi wani en, na big up S D na oso, ala den tra brada, mi wani en, na Batu Kondre, en na solo bere. Mi wani en. Mi wani en so. Mi lobi en. Lobi en so. Mi wani en. Ala den sponsor fu Kaseko Loco. Mi lobi en. Mi e gi u gaantangi. Mi wani en. Taki u á mu fika. Mi lobi en. Oli go donga tanga. Mi wani en. Eh, eh. Mi lobi en. Lobi en so. Mi wani en. Mi wani en te. Mi lobi en. Mi lobi en so. Mi wani en. Saide meke mi lobi en. Saide meke mi wani en. Saide meke mi lobi en. Saide meke mi wani en. Oula bata. Mi lobi en. Dali mindi. Mi wani en. Mi wani en so. Mi lobi en. Mi lobi en te. Mi wani en. Fa ai waka. Mi lobi en. Fa ai modo. Mi wani en. Mi lobi en. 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 Mi wani en. Saide meke mi lobi en, saide meke mi wani en, saide meke mi lobi en, saide meke mi wani en, na fu en mofu ede, mi lobi en, futu ede, mi wani en, lobi ede, mi lobi en, mofu ede, mi wani en, fa ai waka, mi lobi en, fa ai modo, mi wani en, fa ai lolo, mi lobi en, mi deki a lobi de, mi wani en, esa na san tigi sa, mi lobi en, mi lobi en. So, mi wani en. Na big up S D na oso, mi lobi en. Ala den tra brada, mi wani en. Na Batu Kondre, en na solo bere. Mi wani en. Mi wani en so, mi lobi en. Lobi en so, mi wani en. Ala den sponsor fu Kaseko Loco, mi lobi en. Mi e gi u gaantangi, mi wani en. Taki u á mu fika, mi lobi en. Oli go donga tanga, mi wani en. Eh, eh. Mi lobi en. Lobi en so, mi wani en. Mi wani en te, mi lobi en. Mi lobi en so, mi wani en. Saide meke mi lobi en, saide meke mi wani en. Saide meke mi lobi en, saide meke mi wani en. Oula bata. Mi lobi en. Dali mindi. Mi wani en. Mi wani en so. Mi lobi en. Mi lobi en te. Mi wani en. Fa ai waka. Mi lobi en. Fa ai modo. Mi wani en. Mi lobi en. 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 Mi wani en. Mi lobi en te. Mi lobi en. Mi wani en te. Mi wani en. Fa ai waka. Mi lobi en. Fa ai waka. Mi wani en. Fa ai pasa. Mi lobi en. Mi wani en. Efu a wan bosi mi fende, a mu gi mi kaba. Efu a wan bosi a gi mi, a mu gi mi kaba. Efu a wan tyuku mi fende ganda, a mu gi mi kaba. Ala san yu gi mi, a mu gi mi kaba. Ala san yu gi mi o, a mu gi mi kaba. Efu a wan bosi mi fende ganda, a mu gi mi kaba. Efu a wan bosi mi fende namo, a mu gi mi kaba. Ala san yu gi mi, a mu gi mi kaba. Ala san mi fende, a mu gi mi kaba. Ala san mi fende, a mu gi mi kaba. Efu a wan bosi mi fende, A mu gi mi kaba. A mu gi mi kaba. Efu a wan sani mi fende ganda, a mu gi mi kaba. Efu a wan bosi mi fende, a mu gi mi kaba. Efu a wan pasa yu gi mi soso, a mu gi mi kaba. Wetin a na i kaba. A mu gi mi kaba. Efu a wan bosi mi fende ganda, a mu gi mi kaba. Ala san yu gi mi no, a mu gi mi kaba. Ala san mi fende, a mu gi mi kaba. Wetin mi a boi fegete, a mu gi mi kaba. Son leisi mi e denki sani te. Da mi e gi en mi ati. No, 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 no. Da Welcome live a ini Radio Wi Lutu. Enke fa u sabi kaba taki a start kaba, piki efu ala sani bun gi u, na u piki meke mi si taki ala sani bun, ala sani set up. Fosi u gwe moo faawe, na mi e bali ala den alikiman fu Radio Wi Lutu wan switi odi, na mi e akisi u taki efu ala sani bun gi wi, ala sani set up na ape gi u, efu u e si mi live, ala sani bun gi wi, bun gi wi, efu a bun gi wi. Watch out now, live, en vrai, teke special big up a DJ PD, big up yourself, live a ini Radio Wi Lutu. Rirka, welcome, Caris Appel, big up you, Lauriane, big up you, live, Radio Wi Lutu, Gaëtan, big up yourself, live, en vrai, teke fi i ete wan leisi, a so a mu de. Hoopu taki ala sama e go bun, ala sama e go bun, a foluku fu Radio Wi Lutu, a e go bun anga wi. Fa u pasa u dei, fa u pasa u dei, fa u pasa u dei, fa u pasa u dei? Watch out, u seefi sabi taki na live u de, fu ala sani bun gi u ete wan leisi, na u e set up na ape live, big up yu anga yu san e go teke Radio Wi Lutu, Lo San Christiana, big up yu, Laura Baya, welcome, big up ala den Apatu uman. Den Apatu uman, u teke fu u live a ini Radio Wi Lutu. En so den fegete u be kisi wan pikin problème technique, u seefi taki sani taanga fu du, alikiman fu Radio Wi Lutu, ma u meke moiti seeka en gi u, u seefi sabi kaba taki a sani ya so a de. Dati meke u daai wantu poku, big up den Apatu sama, i seefi sabi fa, anga wantu moi kaseko poku, u seefi taki o denki pikinso faawe, alikiman anga fu Radio Wi Lutu, dati meke bonsoir. Welcome gi yu anga yu san kon miti u nownow live a ini Radio Wi Lutu. Yu anga yu di kon miti wi nownow ya so, di nownow fosi kon miti wi, ma ná anga yu wani, ná yu du, ná mi du, bika u be kisi wan pikin problème technique live la. Kon u go baka. Si a goontapu di u e libi ya, a wan gevaarlijk libi pe. Bika son leisi a ini a libi. En nownow yu e si taki u de a ini a lobi boto, so mi e sende wan special big up gi ala den sama di de a ini lobi boto, tapu a osu anga den lobiwan fu den. Alikiman fu Radio Wi Lutu, teke special big up gi yu anga yu, teke yu big up from Radio Wi Lutu, na so a mu de. Aha. Na sama peesi, ai si a seefi problem na sama. En u e sende wan big up gi u e tyai a ini a liba, komoto na Maripasoula, langa langa go te na Papaïchton, langa langa go na a se fu Gaan Santi, doo Apatu, doo Soolan, big up ala den sama fu Foto, Suriname, Paramaribo. Big up ala den uman, ala den man di de a den osu, ete wan leisi special lobi gi u, teke u big up from Radio Wi Lutu, a so a mu de. Welcome, welcome gi yu anga yu san kon miti u nownow, aha. Sensi a fosi leisi di mi miti yu, eh, mi e fika mi ete. Sensi a fosi leisi di mi miti yu, sisa, mi e fika mi ete o. Ini mi ete o, mama. After mi don go gwe, i ná o si mi moo. Ye love me. Ye si mi moo. Ye love me. Ye si mi moo. Bika te mi denki den switi gosi fi i, te mi denki den switi brasa fi i, na mi e bali hei, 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 mama. Wani miti yu. Bika te mi denki a safu. Watch out now, live ke fa u be e taigi u kaba taki, dati wani taki neen a koti u á mu gwe, dati wani taki u o kon baka, i seefi sabi kaba taki nownow a réseau e déconner fu par rapport na san e pasa. Neen a koti, dati wani taki mi tan baka, dati wani taki mi o kon baka, mi o kon baka, mi o kon baka live a ini Radio Wi Lutu, teke a big up. Libi a mama, te i lobi wan sama, eh, baala, na na du en gi de. Te i lobi wan sama, eh. A ini na waka di we waka e lontu ya, yu di lobi a sama, oh, Gaduba, na na du en gi, du en gi, du en gi, du en gi de. A moi meisje de ine gi mi o di mono. A moi meisje de ine gi mi o. A ná A e fi enseefi, a e fi enseefi tu, mi si, si taki. Ma wai bun ya anga den, dati wani taki u sabi kaba taki a so den e libi, dati wani taki we teke ya ini lobi, u teke u lobi, lobi gi u dyo. De ine luku mi moo. A moi meisje de ine gi mi o di mono, eh. Bika te mi denki den switi bosi fi i, eh. Te mi denki den switi brasa fi i, da mi bari, hey, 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 mama. Bika te mi denki a safu mofu fi i de, te mi denki a langa neki fi i, da mi bari, woi, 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 mama. Na ini na libi di we libi a mama. Te i lobi wan sama, eh, baala, na na du en gi de. A ini na waka di we waka e lontu ya. Te i lobi wan sama, eh, baala, na na du en gi, du en gi, du en gi, du en gi de. A moi meisje de ine gi mi o di mono. A moi dama de ine gi mi o di mono, eh. A moi sisa de ine gi mi o di mono. A moi meisje de ine gi mi o di mono. A moi sisa de ine luku mi moo. A moi meisje de ine gi mi o di mono. En so we teke en live a ini Radio Wi Lutu, we teke en tranquillement, doucement live anga DJ Flexi Man in Zala Flash fu Radio Wi Lutu, da big up yu anga yu, Dubai Youth, big up yourself, Miss Carol, teke yu special big up from Radio Wi Lutu. Ala den sama di kon miti u nownow, teke yu special big up live a ini Radio Wi Lutu, u de ne kaba, u de ne kaba. Dati wani taki u á kaba anga den moi fu wan fuu, di kon e teke den moi wan fuu, di kon fosi u á baa gwe na wan taa se, dati wani taki teke yu special big up from Radio Wi Lutu. Yeah, a kaba ete, alikiman fu Radio Wi Lutu, welcome yu anga yu sa kon miti u nownow ya so, Sisi Rova teke fi yu, Isadora teke fi yu, Pretisha, big up yu live a ini Radio Wi Lutu. Aha. En so ná fegete, paati, meke ala sama lali kon taki, Wi Lutu de a tapu kaba, u de live, a Vayala, big up yuseefi, welcome yu anga yu sa e aliki Radio Wi Lutu, teke yu ten aliki Radio Wi Lutu. A kaba ete, kon we. Maira, na yu mi e taki o. Shekita, na yu mi e singi gi baa. Big up ala den Maira anga den Shekita live from Radio Wi Lutu, teke yu special big up a Zwamude. Na yu mi e taki o. Marian, big up yuseefi, many thanks. Maraika na. En so ná fegete, tide na sexuality programme, u de live a ini Radio Wi Lutu, a Zwamude. Ye poti mi si, don e meki sani te, sisa. Ye poti mi si, don e meki sani te, oh, oh. Ye poti mi si, don e meki sani te, ah. Maraika, na yu mi e singi gi. Shekita, na yu mi e taki o. Maraika, na yu mi e San na moo faya a ini a osu. Soso lobi. Yu kon poti wan begi ini mi ati o. Yu kon poti wan firi ini. Ai, so mi e sende wan special big up gi ala den uman di sabi san den wani a ini a libi, teke yu special big up live from Radio Wi Lutu. Ne ai booko den anga a libi, i seefi taki a libi ya so, a so u kon miti fu libi anga en, da u taki den libi anga a libi ya, i teke booko den fu a libi, teke yu special big up live from Radio Wi Lutu. Aha. Yu kon poti wan firi ini mi sikin, ne e gwe, mama. Boy, mi e si mi ne e bali namo. Taxi rij kon stop, mi be denki a yu. Postbode tyapi, mi kon be denki a yu. Lobi pesa de, mama. Be si pesa go. Be si pesa de, Gadu. Lobi pesa go. Ete wan leisi fi a be na mi taki wan special big up gi ala den uman di ná e teke pina fu no wan man, di sabi san den wani a ini a libi, alikiman fu Radio Wi Lutu, teke i big up. Ma te i taki i á e teke pina fu no man, i mu sabi san i de, i á e teke pina fu man. I á mu taki i á e teke pina fu soso live. Be si pesa de, Gadu. Lobi pesa go, kamiyo. Yu de so far away, sisa e. Ma yu lobi de cross, Gadu. Yu de so far away. Ai, no, ya, ya lobi boto, da u taki weti kon, boi Rico, u á kaba anga den ete, boi, wai kon, alikiman fu Radio Wi Lutu, ke u lei anga den. Yeah, yeah. Nanga den switi brasa. Na den switi bosi fi, yeah, Watch out now. Ete wan leisi wan special big up gi ala den patu uman anga den patu boi, teke u big up live from Radio Wi Lutu a Zwamude. Yu de so far. So den fegete, fi a be sabi u de live a ini Sexuality program, enke fa u sabi kaba taki na full sexuality, tide na wan sexuality, fu taigi u taki tide na sexuality ya. Lobi de cross, mama, o. Na den switi bosi. Wan extra sexuality, da u taki san u o taki ya. Enke fa u sabi kaba taki fi i de ya so, ne yesi á man yee den sani u o taki, na wi taki tide na kande na a dei, wan kon a taa dei baka. Mi angry fu den te. So no feegete, a big up e go gi ala den Apatuman, da den wan di wan sabi dansi, efi i á sabi dansi, da u taki sorry gi den, so da big up ya man teke. Mi de ai bali namo. So mi de ai kusume. Mi de ai bali namo. Sensi ten di gwe. Sensi ten di gwe, oh. Sensi ten di gwe, oh. Sensi ten di gwe, kamiyo. Mi e denki den bosi ete, oh. Mi e denki den basa ete. Ete wan leisi live, Radio Wi Lutu, a so a mu de. Na Dubai yu taigi taki ala sama di de a osu, da u taki na bun sani ye du, bika ala sama mag de na osu. Efi i á de a osu, da u taki mi á sa fi i de a ganda, mi á sa pe i de, da u taki sorry gi yu. Ma efi i de a osu, teke i big up, bika na bun sani ye du. Alikiman fu Radio Wi Lutu, a kaba ete, kon yee ete, da u taki we wanga den moi Rico ete, Rico. Watch out now, watch out now. So many leisi, so many leisi, te mi sidon te, te mi sidon te, da na soso yu wawan, da na soso yu. Mi hati e hungry gi. So many days, so many days, te mi sidon te, te mi sidon te, da na soso yu Watch out now, a kaba ete, alikiman fu Radio Wi Lutu, u taigi u kaba taki a bigi u bigi, u sorry, u akisi paadon fu a pikin lati di u lati, alikiman fu Radio Wi Lutu, bika sani taanga fu du. Te mi sidon te, te mi sidon te, da na soso yu wawan. Mi hati e naki gi. So many days. Ma i seefi sabi kaba taki we meke moiti fu tyai en kon gi u. Bigi ala den alikiman fu Radio Wi Lutu, sa i lesipeki den weta. Yu anga yu, yu anga i lobi wan a osu, teke yu special big up, bika a de fanowdu fi i teke wan big up, teke i big up, aha. Aki, so many leisi, so many leisi, te mi sidon te, te mi sidon te, da na soso yu wawan. Mi hati e hungry gi. Mi mama te masa olobe. En dati wani taki tide live a ini Sexuality, wi akisi taki yu anga yu. Est-ce que i e denki a eerste leisi fi i ete? A eerste leisi fi i anga a man miti, dati wani taki efi i wani taigi u, taigi u pe anga a man fi i miti a eerste leisi. U sikiifi en gi u kon si ya. Eerste leisi di anga a man fi i miti, fi i anga a man fi i miti, pe u miti, pe u miti, pe u miti, pe u miti. Mayenga, big up iseefi, big up ala den Maiman man, u teke fu u tu, hein? Big up wi, tide na wi dei ya. Tide na Apatu anga Maiman, Apatu sama, u teke u big up, tide na wi dei tide. Mi, mi, mi dei switi. Mi ala neti bosi. Na eki me o. Lama, big up yourself, live from Radio Wi Lutu, a so a mu de ya. Mi na u ye, mi mama o, mi na u ye. Mi mama o, mi na u ye. Lobi wipi wipi mi kaba fika mali kiki me. Oh, oh, oh. Mi mama o, mi na u ye. Mi mama o, Ete wan leisi, big up ala den Apatu sama. Dati wani taki u teke Apatu, e kai go na ala den peesi peesi peesi, ya Maiman anga ala den taa peesi de, u teke u special big up, live from Radio Wi Lutu, bika na den artist fu u de ya, u teke u big up. Ehe. Mi na u ye lobi, mi sisa o, mi na u ye. Mi mama o, mi na u ye. Lobi wipi wipi mi kaba fika mi dede. Oh, oh, oh. Mi mama o, mi na u ye. Mi na u ye. Mi mama o, mi na u ye. Mi mama o, mi na u ye. Lobi wipi wipi mi kaba fika mali kiki me. So mi bali mi lobi o, mi na u ye lobi. Mi mama o, mi na u ye. Mi mama o, mi na u ye. Lobi wipi wipi mi kaba fika mi dede we. Oh, oh, oh. Mi mama o, mi na u ye. Mi mama o, mi na u ye. Mi mama o, mi na u ye. Lobi wipi wipi mi kaba. A wan special big up gi Ngamba, ala man o zwangi en, moi uman na osu, teke u special big up, live from radio. Mapo Balva so, dati wani taki a Mapo Balva yu anga a man fi i miti, big up yourself. Ehe. Te mi kali yu ne, na mi de a paradise lo ne. Watch out now, big up ala den uman, te den daai luku a man fu den, den e taki ya, mi abi a moi man ya so, big up ala den moi man. A Zwamude. Te mi kali yu ne, na mi de a paradise lo. Ete wan leisi, big up ala den uman, te den daai luku, den e taki ya, mi abi a moi man ya so, e hii den fia fu a man fu den, den be taki disi moi, a mi abi en, a mi abi en, a fu mi, big up yu anga yuseefi, teke special big up, live from Radio Wi Lutu, teke fi i anga. A paradise lo be, te mi holi anu, na mi na paradise En so den feegete no, no, a kaba i gei tide, teke na full Kaseko Loco w'e tyai kon gi i, live a ini Radio Wi Lutu, teke special big up, Apatu sama, u teke fu wi. Mi a kontak. Mi anga Mesha de a kontak. Mi anga Siska de a kontak. Mi anga Mareika de a kontak. Telefon mi no telefon baka. Sikiifi mi no sikiifi baka. Ete wan leisi, u be akisi taki pe i anga a man fi i miti a Estoleji, dati wani taki wan sama taigi u kaba, a mi su taigi u taki na a fesi anga i miti en ville. Mi anga Lobi de a kontak. Mi anga Mesha de a kontak. Klaar, i taigi u taki dati na Mapo Balva miti fi en. Tako, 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 tako. Mi anga. Oh, na, mi á be fusutan i, sorry. anga Lobi de a kontak. Sikiifi mi no sikiifi baka. Taki anga mi, taki anga i baka. En dati wani taki wan lasi a den, ala den baala fu mi, ala den moi baala fu mi, ala den G nigga fu mi, ala den real G nigga fu mi. Di na i begi a uman, na a uman begi yu, kon poti en u si, poti gi u, taki na yu ne begi mi. Efu na a uman begi yu, dati wani taki i e poti wan pouce. Ala den man di de ya so, efu na a uman begi yu, ná i begi a uman, da i e poti wan doi. Taki ai wooko. Ala den man di de ya so, taki ná i begi a uman, na a uman kon law gi i. Na a si moi boi, na a si modo boi, a law gi i, poti wan pouce. anga Lobi de a kontak. Mi anga Johnny. A bigin u bigin faya, ete wan leisi, u lati pikinso, ma u gi u paadon fu dati, live a ini radio, na Zwamude. Telefon mi no telefon i baka. Taki anga mi no taki anga i baka. Big up Paul Duku, a taki a Balaté anga fi en miti. Liza taki na sikoo den miti. Watch out, watch out, a kaba i tyali kiba fu Radio Wi Lutu go, i teke den moi Kaseko Loco, Kaseko Loco live from Radio Wi Lutu go we. Kiba. Un vrai big up iseefi ya. Lorenzia de Love te fi yu, i si taki den real G de ya so. Di ná den begi den uman fu den, na den uman fu den law gi den, di a si taki ya, a moi boi ya so, mi abi fu taki anga en. Live a ini Radio Wi Lutu. Wi á kaba i tyai anga den Kaseko Loco, Kaseko Loco live a ini Radio Wi Lutu, mi e tyai kon gi u tide. MC Siki Toli, teke fi yu live a ini Radio Wi Lutu, na Afrika, teke big up, mi baala Zwamude, special big up gi yu, merci, big up yu. Bonsoir, MC Siki Toli, teke fi yu live a ini Radio Wi Lutu, big up anga yu, sa kon miti yu nownow, sa i teke i moi vibes tapu Radio Wi Lutu, a Zwamude. Begi, begi den sani san mi no sabi, begi, begi den sani san mi no man feni, begi, begi na libi di taanga gi mi so, begi, begi den sani san mi no man feni, begi, begi den sani san mi no sabi, begi, begi na libi di taanga gi mi so. Fa sweli mi o So tide na full Kaseko Loco w'e teke live a ini radio fosi u wai a program, da so taki teke yu special big up, big up, aliki den moi poku, ka ya u yee den moo. San e miti sama ye. Fa i si mi o waka o, san e miti sama ye. San e... So den feegete ala den uman di e denki den ex ete, ala den man di e denki den ex ete, sikiifi ex kon u si. Ete wan leisi, efi i e denki i ex ete, post ex kon, i taki ye, i e denki ete, ala den man anga den uman, sikiifi ex kon. Watch out, watch out. Fa mi lobi yu, mi teki mi broki kon gi yu. Taki mi lobi yu, mi teki wan broki kon soli yu. Fa mi lobi yu, taki fa yu, taki fa mi de a mi lobi yu. Wai feti anga en, u de a ini den lobi tide, big up yu anga yu. Ete wan leisi ala den uman di lobi den ex ete. Dati wani taki a taigi u taki i lobi Rafael, teke special big up live from Radio Wi Lutu. Emelina, big up yuseefi live a ini Radio Wi Lutu. Na Emelia, Emelia, big up yu. En fa a switi gi i fi taki flex e poti i bun, poti wan cœur kon u si taki ye, meke a wooko, i wan a fesi, ya Zwamude. Lorenzi, big up yuseefi live. Watch out now, watch out now. Ete wan leisi, fa a switi gi i, kon u si den cœur, poti den cœur, bika moi wan e kon ete. Wan special big up gi ala den uman fu Lomo, ala den man fu Lomo, u teke u special big up live from Radio Wi Lutu, a mi taki so, a so wi de ya. Watch out, watch out. Kaba alikiman fu Radio Wi Lutu, taki teke i special big up. Oke, dati wani taki pull up, saide ke pasa, mi o sende wan special big up, wan special big up gi ala den uman anga den man, mi si taki ye u lobi a model, big up yu anga yu, san i teke i moi vibes, bika mi si taki den cœur de e pina a sani ya fesi. Teke i special big up, lobi gi i tu seefi, dati wani taki sende wan gaan cœur gi, wo pai gi baka. Bika i si taki na wi e meke Radio Wi Lutu e tyai en go anga fesi so. A so a mu de, Lorenzi, big up iseefi, live from Radio Wi Lutu. Dati wani taki mi o sende wan big up, ma a big up ya mi á e sende en gi den uman di nen mi á o kai, wi, a big up di mi o taki. Dati wani taki wan special big up gi ala den aliki uman fu Radio Wi Lutu. Ma u wani fusutan wan sani, dati wani taki umanpikin, ná taki mi á lobi u, mi lobi u, yo, bika i si taki na uman meke wi. I abi fu lobi uman. Dati wani taki a toli san mi wani taigi u, dati wani taki mi wani akisi u wan question, wan vraag. En a question di mi wani akisi u, na taki, saide meke yu enke wan umanpikin, na fosi mi akisi, so i abi wisi, so i wani toon a man, ma i á sabi fa i mu toon a man. Yu anga a uman e de a ini osu, omen ten, enke fa a kofiman sani de ya so. Na ala den sowtu fasi i e si en. Dati wani taki, noiti enke fa a fadeka ya, noiti wan dei a o denki taki, oke, enke moi, gi a man fu mi a osu, ma enke moi, seeka enseefi, na a sidon, na u e luku seefi, na a man e taki, na a uman fu mi a moi so. Na a man e gafa en. No, no, a so. Dati wani taki, den man, na u e si den uman na ala den sowtu fasi di u á be mu si den. Dati wani taki, oke, i mu si den uman so na a fadeka ya. Ma no, no, a so, taki komoto na ape, taki komoto ne en se na ape, na iseefi o si. Na te a man komoto a u se, na te a man go na den statut fu wi, Snap anga ala den taa peesi, na a man e si taki na a uman fu mi a moi so. A modo te, wisi kande son leisi a man e de leti na ape seefi. A e modo te, seefi a man fusutan. Ma te anga a man de a ini osu na ape, i ná e weli moi koosi, poti ala i poloiki, seeka ala fadeka ya, na i de na ape, na i e modo anga a man a ini osu na ape, fu saide meke. Dati wani taki u wani fusutan wan sani taki, na so u abi wisi, so i wani toon a man, ma i á sabi fa fu toon a man, na i e yaki a man anga système fu a man e si ala den sowtu fasi di a á mu si yu. Bika, efu i wani a man, efu i si taki a man ya so na mi man di mi lobi, dati wani taki, saide meke a man á man si moi so, na Snap a mu e si moi so, Instagram a mu e si moi so, dati wani taki, saide meke u wani fusutan. San na a idei fu u seefi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Den uman, san na a idei fu u seefi, dati wani taki, den man fu u á man si u moi a ini osu. Weli moi koosi, na i go sidon gi a man meke a man e luku tu. Saide na a Snap wan, a man mu e si a moi fi i, dati wani taki i abi taa idei. Na so i e wisi man, i e wisi a man, i wani toon a man, i á sabi fa fi i toon a man, so a wan taa man i e polo gi. U wani fusutan. Ma ala fasi u teke a big up, kon gwe, na wi gwe anga a poku ya, kon gwe. Ete wan leisi, efu i sa taki i e libi so, dati wani taki a poku ya ná e go gi i, alikiman fu Radio Wi Lutu. Efu i sa taki i e modo gi i man a ini osu, dati wani taki désolé gi i, a poku ya ná e go gi i, yo, dati wani taki u sabi sowtu niveau i de kaba. So i e polo gi, toon a man, so i wani toon a man, so i e wisi uman. Watch out now, live, Alpha, big up iseefi, welcome. Hello. Son leisi a man de kon, na i taki, oke, i o modo sidon a ini osu, wisi wan i wani wan peesi, da i sidon na u e luku u seefi, dati wani taki i e fii breiti. Mannenge, u lobi den sani de, wan e kolu mi e taigi u tide taki u lobi den sani de. Sidon modo na i e luku a man, meke a man e luku i taki na a uman fu mi moi so. Ma te a man de na ape, u si a man de na ape, son leisi na i de a sipikii fesi, e poti moi sani a Snap, dati wani taki sama i e polo gi. Wan taa idei i abi taa. No, a model ná e go so, u mu kengi a model de, u e yee, u e yee. En son dei fegete, a ini den dei ya so mi opo wan nyun gang. Kuutuman gang, mi opo wan nyun gang fu mi, ala den man di wani kon a ini a gang fu mi, Kuutuman gang, u kon, u e kuutu den, den e du anga u tumisi. Tande mi ande na timo, eh. Tande mi ande a meme mo. Tande mi ande. Ya poku kaba te wan towe ne towe anga la kouda. Tande mi ande a meme mo. Tande mi ande a teli mo. No meki mi go away. Son leisi na i seefi e fusutan ala sani, yo, i mu e fusutan gaw. Da i ná e wani taigi, a wani kanya wan blessé. I ati so enke a wan blessé, a sa ke a man fi i ati so enke a wan blessé. Na den wan pe a e du anga i kaba, dati wani taki i e te a di a membe kaba, na den seefi sowtu fasi di a á mu si ne i e zeng. Ete wan leisi mi opo wan nyun gang, Kuutuman gang, ala den man di wani kon a ini u, contacter mi a privé, kon poti u a ini a Kuutuman gang, kon u e kuutu den, ye, den e du anga u, u mu abi u gang fu u e kuutu den tu. Moi fesi na ye, moi mofu na yo. Laura, big up yu anga a moni pull up fi i de ape, dati wani taki wan moni pull up e go gi Laura, special gi Laura, dati u e tyai a poku ya gi baka. Ala den sama di wani join Radio Wi Lutu, si taki san Laura du na ape, Laura, baya, teke i big up, i e fingi wan sani gi Radio Wi Lutu, fu a sani gwe moo anga fesi, dati wani taki fa i switi gi, i e fingi wan sani gi, wi si i wani fingi, wi si i wani, a super chat i e fingi, kon gwe. En son dei fegete, u e taigi en baka again, again, a sexuality program, dati wani taki wi akisi taki tide live a ini Radio Wi Lutu, fegete san wi akisi, fi i á fegete, u o taigi baka lo, u e kon anga yu. Telefon seefi no man kisi en moo, eh, eh. Telefon seefi ná e piki moo, eh, eh. Watch out now. Hello, hello. Telefon seefi no man. Amelia, i de enke wala wala, u sani kon anga en na wan tuutuu sani, u e si wi, u e si wi. Hello, hello. Telefon seefi ná e piki moo, eh, eh. Hello, hello. Telefon seefi no man kisi en moo, eh, eh. Watch out, na so a mu de. No meke mi go away. Meisje, anga ke, oh, oh, oh. Mm. No meke mi go away. Son dei fegete ya nyale buoto ete fu Kasekoloko live a ini Radio Wi Lutu, big up ala Apatu sama e de, man, sama, u teke u big up. A ná taki wi á e big up den taa peesi, ma tide na den dei. Meke mi go away. Ala tyali na ati, eh, ma o. Bika na yu. Boi, meisje, na yu. Na yu, awa, o. Baala Bijou, taigi yu kaba taki den man seefi ná e modo, na den man u mu da e wan na u se safa. U o pa gen fufu u e kuutu den man, u o seeka ala den sani de poti, ma tide na u dei, tide wi abi fu yee san wi abi fu taigi wi. Na yu, awa, o. Oh, ini mi libi, awa, o. Mi lobi yu te, ma. Hey, ini mi libi, awa, o. Mi wani yu te. En mi kisi wan message so, dati wani taki wan baala taigi mi taki, taigi ala Apatu uman gi mi taki den e solugu den man fu den, taki a lobi den. Yo, taki mi yee taki Apatu uman e solugu man, taki u teke u big up. Ala san mi e taki, meke a yu de, o, o. Ala san mi e du, a fu mi anga yu, yeah. A so mi e du, e, ma, o. Watch out, watch out. Bika mi á wani ke, ini mi libi, meisje, fu yu ede. Bika mi á wani ke, ini mi libi, oh, fu yu ede. Bika ini mi libi, san mi e libi kaba, oh, oh. Ini mi ati, o, yu na mi go. En mi yee taki, mi yee taki den Apatu uman ná e towe man, den e lobi taanga. Big up ala den Apatu uman fu lobi taanga, u teke u big up live a ini Radio Wi Lutu, a so den taki ya. Yo, yu na mi diamant, yeah. Mi yee taki te den lobi, den lobi anga ala den ati. Teke u big up, Apatu uman, Apatu sama, u teke fu yu. Taanga, oh, oh. A yu na mi taanga, eh. Mi yee taki den na e pepe. yu lobi. Na mi taanga. Avaela, teke special big up live a ini Radio Wi Lutu, big up yu anga yu live a ini Radio Wi Lutu. Big up yu ete wan leisi, Avaela, big up yu. Watch out, watch out. En dati wani taki u á e kisi den fu langa, ma dati wani taki na lasti wan wi e gi u ya so, da wi e go teke en live, sexuality program fu wi. Watch out now, wan a den yee de na Kaseko Loco live a ini Radio Wi Lutu. Tiga, big up yourself. Ete wan leisi, da u taki efu u wani yee ete wan fu Kaseko Loco, na u taigi mi taki, yee, u wani yee ete wan. Efi i wani yee ete wan fu Kaseko Loco, na i poti wan cœur, i poti wan ape, meke mi teke ete wan gi alikiman fu Radio Wi Lutu. Efi i wani yee ete wan fu Kaseko Loco, na i taigi mi taki i wani yee ete, na mi poti wan gi alikiman fu Radio Wi Lutu. I poti wan ape, i poti wan ape, meke mi si efi i wani yee ete wan fu Kaseko Loco, na we tyai kon gi yu. Alikiman fu Radio Wi Lutu, u seefi e si taki we doo na a kaba yuu fu den moi poku di u be e tyai kon gi u, bika san i denki, u abi fu gwe a ini a programa. Te u taki a programa, bika i seefi taki son leisi ya, a ná e langa tumisi, en u á wani a langa tumisi. I seefi sabi san mi wani taki, na we tyai kon gi i live a ini Radio Wi Lutu, yu anga yu. Tyai yu moi denki kon gi wi, san fu kon paati anga wi, bika san i denki pasa. Tide we taki abaa, u taki, ya, alikiman fu Radio Wi Lutu, san i denki? Ala den uman di e denki den ex ete, big up yu, bika i mag denki ex ete, a sani de, a ná wan taanga sani. Efi i e denki ex ete, dati wani taki kande ya, i be lobi a man. Okay, live. Ala den uman di e denki den ex ete, ala den man di e denki den ex ete, dati wani taki i mag denki a sama. Ma san i denki u akisi tide? U akisi tide taki, i seefi taki, no, no, na a confinement ya so, yu anga yu uman de a osu, mi o poti taki yu anga en de a osu. Ma di u de a osu, i seefi kaba, taa sani á de fu u du, we teke useefi te a e switi. A teke di we teke useefi, i seefi sabi kaba. We teke useefi wan dei, neen a o beni kon a ini i yesi, a taki boi, fasi fa i teke mi ya e meke mi denki mi ex. San a wani taki, alikiman fu Radio Wi Lutu? En dati wani taki, san a wani taki anga yu, san yu o du? Wat ga je doen, man? San yu o du, alikiman fu Radio Wi Lutu? Dati wani taki i e kon na i e taigi u taki, a so wan sani yu wani taki. Sondee fegete u abi fu teke den baala fu wan special big up gi ala hii team Radio Wi Lutu. Te u taki a hii team Radio Wi Lutu, na den man di, anga yu, poti a wooko saafi saafi. Wan special big up gi Niti, teke yu special big up. Wan special big up gi Fresco anga ala den taa man. Wan special big up gi Shatta Water, l'homme qu'on appelle Alonso. Anga ala den alikiman fu Radio Wi Lutu, bika sondee den alikiman fu Radio Wi Lutu, enke fa mi e taigi yu kaba, Radio Wi Lutu ná be o go e basta. Na we gwe anga den moi waiti, alikiman fu Radio Wi Lutu, yu anga yu. Tide u akisi taki u de a ini sexuality programa. Sondee fegete, ete wan leisi ya, a dati de mi abi fu e taigi u en, u sabi san mi e taigi u en. Parce que efi i kon aliki Radio Wi Lutu tide, neen i yee taki u taki sex sani, i ati á mu boon taki ya i kon aliki Radio Wi Lutu, ma na so den sani den e taki. I mu kon na a dei ya fu monde, dati wani taki na we taki, kengi denki anga useefi, libi makandaa anga useefi, a wan hii taa programa de na ape. Ma ná kon tide na i taki, go kai Radio Wi Lutu taki den baala ya soso sex sani den e taki, den ná e lesipeki gaansama, bika we yee den sani de fu wan nyun yesi, ma i seefi denki pasa. U abi fu libi anga den, bika na wi e meke Radio Wi Lutu e go anga fesi, na wi e tyai Radio Wi Lutu, dati meke we tyai en kon anga fesi anga wi. Kon teke wan lasti wan fu Kaseko Loco, te u teke wan so, na wi gwe a ini a dei fu tide, kon gwe. A libi a so a de. Te i lobi wan sama, du en gi i de. Ma toch, efi i lobi en, i mu holi en taanga. Disi san e kon anga Dubai. Mi musu de boo mi kee, mi ana na lobi, mi buba mofu lobi. Na ye, mi musu de boo mi kee. En u á kaba anga den, dati wani taki we teke a lasti wan fu Kaseko Loco live a ini Radio Wi Lutu. Te u teke wan so, na u abi fu go meke a tema gi u tide live a ini Radio Sexuality Program. A so a mu de. Aye. Mi e fii so switi, te mi e holi yu enke mi de a vakansi. Mi e fii so lobi, te mi e holi yu enke mi de a vakansi. Mi e fii so break tike, enke mi de a vakansi. Mi ana na lobi, eh, na ye. Mi e si enke bebe no fiti yu, meisje, fasi fa i moi. Mi e si enke siki no fiti yu, meisje, fasi fa i moi. Mi e si enke problem no fiti yu, keba, fasi fa i moi. Watch out now. Mi musu de boo mi kee. Na ye we u naki ana gi en no. Bali baya gi en no. U naki ana gi en no ba. Ya, i fusutan wan gi en, enke wan dei, alikiman fu Radio Wi Lutu, u de, dati wani taki ala den uman fu Apatu, ala den moi uman di e fii denseefi, na sama mu fu taigi den taki den moi. U de, meke mi si u poti den cœur no, meke mi si u poti den cœur no, dati wani taki na we tyai kon. Big up ala den moi uman, big up ala den moi man tu, dati wani taki sondee fegete, u á e fegete den man, bika efu u á e gafa den man, i seefi sabi fa den man mu fii wan fasi. Kon gwe. Ma toch, efi i lobi en, i mu holi en taanga. Disi san e kon anga Dubai. Mi musu de boo mi kee. En tu, dati wani taki we taigi i tu efu den ná e gafa i, den ná e holi i ten enke fa yu de, bika na ala ten sama be gafa i, so efu den gafa i, na lei den e lei i. Wa, tu mi be o taki, ná ala j'aime na j'aime. Mi musu de boo mi Kee. Watch out now. Na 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 lobi, mi buba mofu lobi. Na ye. Big up yuseefi, welcome Team Radio Wi Lutu, teke u big up. Iti, te mi e holi yu enke mi de a vakansi. I si taki den weki u, teke fu yu, ga yu, big up yuseefi, live a ini Radio Wi Lutu. uh-huh. Holi yu enke mi de a vakansi. Mi e fii so break tike, enke mi de a vakansi. Mi ana na lobi. Kede no fiti yo. En so leisi i enke a man seefi, dati wani taki, no, no, a so fi i, a uman fi i, i si, dati wani taki na i e daai luku en, na i e taki, ehe. Ala fasi den o kon taki den wi a so, bika u fusutan kaba taki na i de anga a gaan pito ya, ma daai luku en, na i gafa en taki baby moi. Ma so den e feegete a ini a tuu tok, alikiman fu Radio Wi Lutu, enke mi o kii a poku, da mi o taigi u wan sani. Dati wani taki wan moi uman tu, fu mi taigi i a tuu tuu tuu. Dati wani taki ala den uman di den e si enke taki te wan man e begi den, na ala ten eti den mu de moi moi gi a man, no, kon a kolu seefi. We taigi u a tuu mekeman anga en, we taigi u a tuu en den taa baala fu mi de akoo anga mi taki u ná e wani si yu ala ten eti makiye makiye moi moi te u e begi kaba ye. Disi ya te u e begi yu. Bika son man de a so, te i e begi en, na ala ten eti anga en mu taki, a mu de moi te sili no. A man wani si den takuu peesi, a man wani si anga a pito tu. Dati wani taki wan moi uman tu, te i moi tu, a ná abi fa i de, winsi i á makiye, na moi moi i e de. Bika ala den uman di sabi taki den moi, winsi den de naturel, den moi, na ala ten eti man mu e si anga fa den e kai. Alikiman fu Radio Wi Lutu, teke i big up. Te a man e begi i kaba, winsi i de anga i pito, fa den e kai, soi a man taki na so i de, dati wani taki a man e accepter i enke fa i de, dati wani taki a man si ala den fasi fi i kaba. Te a man e begi i, na ala ten eti i mu e go e weli sani, kon e soi a man, poi kon e soi a man taki, disi kon a so so i tuutuu fesi, life go we. Fasi fa i moi. Mi musu de bo mi kei. Na ye we u naki ana geno. Bali Bingo attitude, welcome live a ini Radio Wi Lutu, a so a mu de. Naki ana geno ba. Bali baya geno. Biibi mi, son uman i e si i e begi en ya tu. Na ala dei ya so fesi fi en so moi wan i e si. Noiti i e si takuu fesi. Fu te i anga en kon de, na i si taki a uman ya so a be takuu, di mi anga en be e begi, a be moi te, di den kon de, disi. A de de kaba, u go naki a man si na ala den sowtu état fi u, dati wani taki a man i moo lobi. Bali baya geno, mama. Bali baya geno, eh. Eti mo, big up iseefi, u a live a ini Radio Wi Lutu, welcome. Te ye lafu, ye lafu moi. Ala san yu weli, ai kai anga ye. Ala san yu du, Na a toli di mi e taigi yu, dati wani taki winsi fa i de, dati wani taki te a man lobi i kaba, te a man si a moi fi i, na ala fa i de, dati wani taki a man e accepter i enke fa i de. Oh, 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 oh. Eh, sowtu mama meke yo. Sowtu dada meke yo. Sowtu mama. En so den e feegete, winsi na a moo takuu uman fu goontapu, a ini a tuutuu takuu uman a de, dati wani taki takuu uman a de. A seeka i mu e seeka iseefi, dati wani taki na a sama di i wani, yu ne en mu si a moi fi yu. Winsi fa taawan e taki takuu, dati wani taki a á e buuya anga a sani de. A sama di wani i ne en mu si en. Dati wani taki big up iseefi. Fasi fa i kende. Sowtu mama meke yu, mama. Ya na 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 lobi. Mi musu de bo mi kei. Ya na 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 lobi. Mi buba mo lobi yo. Eh, na ye. Watch out now, watch out now, na we go anga langa ete, dati wani taki ete wan leisi, enke a man e daai luku a uman fi i, enke fa we taigi taki winsi a de anga en pito, na ape i á e buuya anga en, bika mi taigi yu so a kaba taki winsi fa a uman fi i de, te a moi, a moi, a moi, winsi a de naturel, a moi, a moi. Dati wani taki fu a moi na ala den fasi, na ape, dati wani taki na wan super moi uman i e abi. Big up ala den man di abi den super moi uman, te i luku en i si taki ye, disi a fu mi. A de anga en pito, a moi. A de anga en soni uwii, a moi. A koti uwii, a moi. Ala sowtu modèle di a kon anga en, a moi. En fesi ná e kengi. A de a seefi. A á makiye, a moi. Dati wani taki te i moi, winsi san i du, fa den e kai en, winsi san i wani du anga i, fa den e kai en, so anga a man si yu, a moi moi i e tan. Big up yu, na i e tan i e taki. Nai biibi, taki mi anga yu de lobi nai biibi. En a lasi wan baka, na we go teke niti anga live a ini Radio Wi Lutu, seeka iseefi, we go teke niti, ya. Taki mi anga yu seti a libi mi nai biibi. Nai biibi, taki mi anga yu de lobi nai biibi. A moi a waka de, nai biibi, taki mi anga yu seti a libi mi nai biibi. Eti mo biibi, mi á kon fini moo, meke u sabi den tuutuu fesi tu. Anga den lei di den be lei, den be koli i kisi ya. Ala ten eti te i kon na moi moi i be si, dati wani taki nownow a man kibii moo. Di mi be bigi a ini mi eti baby, i be o soi mi, taki i o lobi mi. I be sabi a lo- Kayu, big up iseefi. Para den sama live a ini Radio, so i teke den special big up live fu mi. Mi be lobi yu, ya yu libi so. I be sabi a lobi di mi be bigi a ini mi eti baby, i be o soi mi, taki i o lobi mi. Waka kon na i bosi mi, waka kon na i basa mi, waka kon na i bosi mi, waka kon na i basa mi. Alo mi ni kon, koti sikente kon. En fa a man fi i ya, si no, na ape da man fi i e luku i na ape, dati wani taki i e holi en kon, na i meke wan bosi kon taki baby mi lobi i tu, i e law mi ya. Ete wan leisi wan special big up gi den Gaansanti uman anga wan ya so, big up wi live a ini Radio Wi Lutu. Teke u big up Gaansanti uman di e switi, uman di e du, uman di sabi libi anga man. Ete wan leisi na den uman fu Gaansanti mi e taki den teke nombu wan fu libi anga man. Den sabi fa fu libi anga man, den uman fu Gaansanti u teke u big up. I e taki den uman fu Gaansanti te den lobi den don, dati wani taki ala san i wani den e gi yu, den lobi taanga, big up den uman fu Gaansanti u teke u big up. Big up ala den man, dati wani taki gaan wan de ya so, ala den man di waka waka te, ne den ya e kon, ne den si taki a so uman mi e waka, dati wani taki mi waka gi a uman fu mi, no meni leisi, ma mi si taki a wan di de a osu a so, a mi anga en abi fu teke en, klaar, i teke yu special big up. Big up ala den man anga den ten, ala den man meke den ten, di den waka. Dati wani taki, san i denki pasa, ai mu taigi wan tuutuu sani, alikiman fu Radio Wi Lutu, dati wani taki ala den uman, mi á o koli wi, kon mi taigi wan tuutuu sani, dati wani taki, efu i man e waka, ná booko yu ede anga en. Dati wani taki, efu a waka te, ne a si taki a yu a wani, ai daai kon. Winsi san pasa, a waka na a kon baka. I mu begi Gadu taki ná meke a go teke wan ogii tyai kon gi i, meke a gi uman bee, meke a go teke siki kon gi i. Ma fika a man meke ai waka. A man e moo lobi i, biibi mi. Bika di ai waka tu, di ai go si san a go fende a ganda anga san a abi a ini osu, ai si taki non, wan différence de. Efu i á si a kengi, dati wani taki, ne meke i á mu e abi limite anga i man. Alikiman fu Radio Wi Lutu, mi e taigi taki tide i á mu abi limite anga no wan man fi yu, alikiman fu Radio Wi Lutu, dati wani taki te i anga i man, efu a de i kai en, i seefi sabi kaba taki te u de a ini a model, u de a ini a model. Dati wani taki i enke wan umanpikin, mi e taigi i tide live a ini a radio, bika ala den uman ya so, gaanse fu den uman ya á sabi fa fu libi anga man. Gaanse fu den man ya seefi den á sabi fa fu libi anga uman, alikiman fu Radio Wi Lutu, na a tuu mi e taigi i, biibi mi, mi sabi e taigi i. Dati wani taki, a abi den uman ya, son uman de ya so, son man de ya so, den taki, te i taki sexe anga den man, a man o si den wan fasi. I anga i man u mag taki ala sowtu sani. U mag taki ala sowtu sexe sani, dati wani taki sexe, sexualité sani, ne en meke a programme ya de. Sexualité, dati wani taki i mag taki anga i man. A ná namo namo te i anga a man e sexe, na a man mu sabi san i lobi a ini sexe. I mag bali i man tide, ne a man á de a i se. I mag taigi en taki, i mag poti en sidon, dati wani taki kon taki sani fu sex. Meke poti en na i fesi, ne i taigi en taki, tide mi wani i meke mi krasi, sondee mi anga i sex. Sondee i holi mi, mi wani i meke mi krasi. Dati wani taki na i mu taigi a uman sani. Te a de faawe, i man beli en, ne i taigi en taki, mi wani meke i krasi sondee i holi mi. Dati wani taki fi i á capable du a sani na ape, wan taa man o du en gi i, bika a abi den ibiman o. Biibi mi, i sabi omen leisi den uman fu u ya trompe wi? I sabi omen leisi u trompe den uman fu u ya so a telefon? Dati wani taki soso di i anga a uman taki kaba, ne i meke, a abi den man, den ibiman di e meke a uman fi i kon à distance. Alikiman fu Radio Wi Lutu, mi taigi i kaba, a abi den ibiman, tuutuu ibiman di e meke a uman fi i kon à distance, dati wani taki a trompe i kaba sondee i sabi. Ma u lobi den so, dati wani taki winsi a waka gi i, na virtuellement a waka gi i. Den man, a abi den man di e meke a uman fi i kon à distance. Biibi mi san mi taigi i. Kon gwe! Ai, enke wan man fi i á capable du a sani, dati wani taki i á sabi a uman fi i o, alikiman fu Radio Wi Lutu, a mi taigi i, Flexi taigi i taki, fi i á capable meke a uman fi i kon à distance, a man fi i kon à distance, i á lobi a man fi i, i á sabi a uman fi i, i á sabi useefi ete. Watch out now. En mi o taigi u kaba taki a switi so, yu a ganda wan, a switi tu, a ganda son leisi. Ma alikiman fu Radio Wi Lutu, wani akisi wan taa question, fa yu o fii, fa yu e denki so wan sani taki yu anga yu uman didon, na te yu didon na ape, na te yu opo, na i si taki a kon, a kon di a kon, na i yee taki a be e bali wan taa man nen, na te i luku, na i si taki a nati fonyo. Fa yu anga i man e si, mi na kon de, te yu opo wan dei, na i si taki te i daai luku, ai kai wan taa man nen, en wan na de na ondoo na anda, ai wegi e go, wegi e kon. Ma a didon leti a i se. Fa yu o du, wat ga je doen, man? En san mi e taigi yu ya so, a ná mi pepe taki, Flex e taki lawlaw, san e pasa ya so na san e pasa na a goontapu. Yu anga yu uman didon, dati o taki na ai bali wan taa man nen. A bali di ai bali a taa man nen, a nati kaba o. Te den e siibi, na i sabi den sama di e taki a ini siibi, to, den e taki a ini siibi o, na biibi mi. En lasi wan baka, we teke Nitiga live a ini Radio Wi Lutu, Sexy Body Program, we go a ini. En mi abi fu taigi i wan sani, mi baala, dati o taki kaka yesi san mi o taigi i, ya so Flex o taigi i wan sani, alikiman fu Radio Wi Lutu. Biibi mi san mi o taigi i, ala den uman di de ya lobi sani fu sex. Efu a uman fi yu e meke sani enke a á lobi sex, dati o taki a abi wan taa man di ai kole pe anga en na anda, di lobi sani fu sex. Ala den uman lobi sani fu sex, a uman fi yu lobi sani fu sex. E gi en sex toli anga en, yu o si taki a lobi en. Sabi fu sabi a uman fi yu, sabi fu sabi a man fi yu. Ala den man ya seefi lobi sani fu sex. Biibi mi san mi e taigi yu, efu ai pee enke a á lobi sani fu sex, dati o taki na ogiidu namo a abi, so ogiidu, a lei ai lei yu. 90%, mu taki 98%, den lobi sex. Ma da kande na a fasi fa yu e tyai go neen, yu e gi a toli anga en, meke a ná o lobi en. Ma den lobi en, biibi mi. I denki a sama na e wini tu ala dei, na teke we teke useefi. No, son leisi mamanten na taki, okay, da i denki mi o gi i toli. Gi en toli, meke a yee taki, yee, gi en toli fu a yee, meke a nati woo. Alikiman fu Radio Wi Lutu, be taigi u kaba taki dati o taki na a be a lasi wan, we go teke a baala fu den e kai Nitiga. Ma fosi u teke Nitiga, alikiman fu Radio Wi Lutu, na enke mi abi wan message fu pasa gi wi ya. U kaka u yesi, a message e kon. Alikiman fu Radio Wi Lutu, wan fu den baala fu mi sende wan message gi mi taki, Flexi, san i denki e pasa? Taigi mi, nownow ya so, san e pasa a ini Radio Wi Lutu, den sama connecté, fa ala den man connecté, den Real G anga ala den Fly Nego, ala den man connecté. Wan man taki fu mi taigi u taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, ai sende wan special big up gi ala den Skeer Nego anga ala den Giili Nego, taki nownow ya so den mu profiter bun fu den uman fu den ya. Bika san i denki e pasa, den Fly Nego nownow ya so, den á man kon yeepi den solugu den uman fu den moo. Den Fly Nego anga den Real G á man kon yeepi den solugu den uman fu den, na meke den profiter. Bika di ala sani o seeka, na we kon baka. Alikiman fu Radio Wi Lutu, wan man sende wan message gi mi taki, taigi den gi mi Flexi, den Giili Nego anga den Wan man taigi mi taki, taigi den gi mi taki, taigi den alikiman fu Radio taki den Skeer Nego anga den Giili Nego meke den profiter fu den uman fu den bun nownow ya so, a ini a ten ya so. Bika nownow den Fly Nego á man fly, den Real G, den á man fly nownow ya so. Na di a sani ya e kaba, den e kon fu go yeepi den anga den uman fu den, kon solugu den uman fu den gi den baka, alikiman fu Radio Wi Lutu. Bika a sabi kaba taki ala den uman na bad bitch, den bad bitch lobi den Real G anga den Fly Nego. Alikiman fu Radio Wi Lutu, ná mi taki, ma u yee a message kaba. Dati wani taki a man taki ete wan leisi, mi o gi en baka. Dii leisi mi o gi en fi i yee bun. A man taki, taigi den Skeer Nego anga den Giili Nego gi mi taki den ten ya so den mu profiter fu a uman fu den bun. Bika u á man kon yeepi den fu solugu den uman fu den na a yuu ya so moo. Bika i seefi sabi kaba taki u á man fly. En di u o bigin fly baka, den Real G anga den Fly Nego, na u o kon yeepi den anga den uman fu den, ma meke den profiter. Bika den uman lobi bad bitch. Den uman lobi den Fly Nego, den bad bitch lobi den Fly Nego, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ná mi taki, useefi yee a message kaba. Ná we go a langalanga. We go teke wan fu den baala fu mi ya so, den e kai Niti, live a ini Radio Wi Lutu. Ai, den Giili G ye baala, so man taki ye baala. Den Giili G anga den Skeer G, dati wani taki den man taki u profiter fu den uman fu wi. Bika nownow den á man kon solugu den uman fu u bun gi u moo. Á we go a langalanga, we go teke wan fu den baala fu den e kai Niti, live a ini Radio Wi Lutu. Na i si, a fa u teke wan pikin poku kon ne kii en na ape. Na we kon tyai en kon gi u vibes, live a ini Radio Wi Lutu, Nitiga live. Ehe. Na we teke wan pikin son pen kon, na we go teke Niti. Niti, seeka iseefi, seeka i fesi, sabi na fa. Di a poku kaba, dati wani taki, ya den Giili Nego anga den Skeer Nego, den man taigi u kaba. Te yu á man solugu a uman, te yu á man bai, dati wani taki na den Fly Nego anga den Real G, den man taigi i kaba taki, i ná a fu buuya, profiter fu a uman fi i bun. Bika den nownow ya so, i seefi sabi san e pasa nownow ya so, u tan so profiter anga den uman fu u. Bika we kon, a man taki we kon. En te wo kon, wo kon teke ala sani ya, baa, wo kon solugu a uman fi i gi i, bika den e contrôle, den Fly Nego anga den Real G, den man taki a den e contrôle ala i sani. Profiter fu a uman fi i bun. Bika den bad bitch, den lobi den Fly Nego anga den Real G. En den Real G seefi lobi den bad bitch, ná mi taki. Da we teke wan fu den baala fu Nitiga live a ini Radio Wi Lutu. Ma den uman seefi, wan meni man di den man seefi taki wi si a man e suku en, ala dei a man o man fende en gi i tu, alikiman fu Radio Wi Lutu, da taki u lobi den man fu u enke fa den de, bika Fly Nego anga den Real G, den taki den e kon. Watch out now, watch out now. Enke fa mi be taigi u kaba, u o teke wan fu den baala fu Nitiga live a ini Radio Wi Lutu. Watch out now. Alikiman fu Radio Wi Lutu, enke fa mi be taigi u, da taki u á e holi en tumisi langa moo, u o teke Nitiga live a ini Radio Wi Lutu fu Nitiga tyai en wowtu kon gi useefi taki nownow ya so. U meke moiti tyai nyun sani kon gi u, da taki Nitiga, i de live a ini Radio Wi Lutu, mi baala. Da taki est-ce que i e yee wi nownow na ape live a ini Radio Wi Lutu? I e teke wi live, efu i e teke wi live, piki u kon, u yee taki i e teke wi live nownow na ape. Yo, DJ. Ok, da taki est-ce que u e yee Nitiga, alikiman fu Radio Wi Lutu, taki Nitiga de live a ini Radio Wi Lutu gi u nownow ya so? Efu u e yee Niti, u piki mi nownow ya kon, yee taki u e yee Nitiga live a ini Radio Wi Lutu. Efu u á yee en tu, da u e meke moiti seeka en kon gi u nownow, ne fu u teke Nitiga live. Est-ce que u e yee Nitiga live a ini Radio Wi Lutu, alikiman fu Radio Wi Lutu? Hey, one, two, hey, one, two, hey, one, two, three. Ok, mi denki taki sama e teke live. Est-ce que u e teke Nitiga live a ini Radio Wi Lutu, kon luku fu den sama e teke live? Est-ce que u e teke Nitiga live a ini Radio Wi Lutu? Sani taanga fu du. Est-ce que u e yee Nitiga? Ok, den e yee u live, da taki da wi o teke Nitiga live a ini Radio Wi Lutu, so gi den sama, i si taki a so u e tyai en kon gi den sama. Alikiman fu Radio Wi Lutu, u gi wan pikin ten kon seeka wan sani gawgaw ya so, bika mi seefi ná e fusutan, wan pikin problème technique kon miti u ya so, u seefi á fusutan a problème technique pe a komoto, ma u e meke moiti seeka en gi u so gawgaw ya so. Da taki nownow ya so be na Nitiga. Ok, u o meke moiti seeka a problème gi u, wan pikin problème technique, u o seeka en gi u nownow ya so. A i anda a de, bia? A ya, mi a de. Alikiman fu Radio Wi Lutu, ná fu buuya, u e meke moiti tyai a problème technique, u o seeka en gi u nownow ya so. Wan pikin problème technique, efu u yee ala sani bun, a bun, ma efu u á yee ala sani bun, u o meke moiti seeka a sani gi wi nownow ya so. We going at time, we going at time. We going at time. Totally. Da taki u sa gi to, pikin soto den anga u seefi na ape, kon seeka a sani kon. Sani taanga fu du. So tot de fende, den sama o fende fu gi en anda. A toli ne den e wakiti nownow ya, baala. Ok. Problème, problème, problème. Problème ná e kaba. Nitiga, bel mi, o si. Meke Nitiga bel mi, na u o si. Ok, dati wani taki wan pikin problème technique ya so. U á buuya, u o meke moiti seeka en. Ok, geki a problème a mi a e komoto, Niti, ná yu. Bika mi á e si i, boi, sensi, no, no, no. Ok, dati wani taki u seeka. Sani taanga fu du. Ok, wo teke en so, na kisi a fout. Dati wani taki Niti, i e tyai go gi den sama nownow ya so, san i abi fu tyai gi den, meke den sama si taki i e yee, i de ya so anga wi. U be e suku fu tyai wan nyun sani kon, ma san we si ya so, geki a á wani seeka enke fa u wani tyai en. Dati wani taki Niti, i e hali tyai go gi den sama nownow ya so, kon luku san i e tyai kon gi den sama live a ini Radio Wi Lutu, baala. Dati wani taki den sama, Niti de a live anga wi. Niti, san i e tyai kon gi den sama nownow ya so, fu den sama fu saka so, san i e tyai kon gi den, baala. Ya man, DJ Flexi, mi e bali ala den suma fu Radio Wi Lutu wan moi, wan bakana, wan switi bakana, i seefi sabi. Mi e sende a odi gwe pe te ala a radio e kisi doo, ya man, Europa ala sei. Dyuka sei, ala peesi mi e sende a odi gwe, baala. Ya man, DJ. Ok, dati wani taki Niti, i seefi sabi, kon taki u de live a ini Radio Wi Lutu nownow ya so. Dati wani taki Niti, san i de kon du? Wo seeka a sani ya moo bun wan taa leisi, bika nownow ya so a á wani teke. Ayo, wo beli kon. Ok, wo beli kon. Nownow ya so u be wani du wan kofaliki sani tumisi. Wo teke a kofaliki sani di u be wani du, a á wani seeka. Wo teke kon live a ini Radio Wi Lutu, u be wani du wan kofaliki sani. A kofaliki sani di u be wani du, noiti a á wani seeka. Tide wo teke kon, i seefi sabi fa so u de ya so, na wo meke wan moo leisi taa leisi seeka en gi u. Enke fa a mu go. U á buuya, u de ya so anga wi ete, u á gwe. San di u be wani du, a á wani seeka. Nyunyun sani, a nyunyun sani. Noiti a e wani seeka bun. Ya man, DJ Flex. Ok, dati wani taki enke fa u be taigi u kaba taki nyunyun sani u be wani tyai kon gi u, ma a nyunyun sani á wani seeka enke fa u be wani, baala, na u seefi sabi kaba. Sani taanga fu du, bia, a goontapu ya, wa poi ya. Baka sani tu, bia. Ye we, en mo bia, échec. Ya man. A sani di u seeka omen ten a fesi, tide a á wani seeka, ma ala fasi u á e buuya anga en. Baka sani. Ok, dati wani taki Niti, i seefi taki u de live a ini sexuality programme kaba. Dati wani taki yu, san na i idei di i e tyai kon? Kalino, big up i seefi, feel welcome live, long time wi á si yu, baala. Dati wani taki tide i seefi sabi kaba taki u de live a ini Radio Wi Lutu, san na i idei di i e tyai kon gi wi tide a ini a thème di u poti tide. Ma fosi u gwe moo faawe, mi wani akisi i wan sani, baala. Dati wani taki gi wi, tide, yu bali den sama odi, bakadati fu mi tyai a idei kon. Ya man, i toon wan leisi, na sabi fu den sama be yee mi, mi e bali ala suma fu Radio Wi Lutu wan switi bakana, uman sowel man. Taanga pe te ala radio e kisi doo, Europa ala den sei sei, mi Nitiga e bali ala suma wan switi odi. En DJ Flexi, big up yu. Etimo, Karino, ala den OG fu mi a ini a chat nownow, den anga ala den uman, Gaan Santi, Apatu, den Aluku man, den Kotika uman, den Pamaka, den Dikamble, ala den sowtu sowtu nasi fu a liba, busikondee sama, u teke a lobi. Ya. A so a mu de. Dati wani taki ala den sama yee a lobi san i e tyai kon fiingi den kaba. Dati wani taki Niti, fosi u gwe moo faawe, mi e akisi taki gi yu nownow ya so, i seefi sabi kaba taki wi akisi a gaan thème. Ma fosi wi akisi a thème tide, wi akisi taki gi yu, est-ce que a abi wan dei sexe di anga uman fi yu, winsi kande anga wan ex fi yu, sexe di i á man feegete noiti, en san na a dei bigi? Ná abi ex, na ex, anga ex na i sexe. U kon taki, no, kon taki, to taki, i ná abi, no, kon taki i á de anga no uman paati, i ná abi ex, sensi a uman di i anga en libi, ne i anga en libi, no, no. DJ, poser a question bun, boi. Ne mi akisi taki, est-ce que a abi wan dei sexe di i á man feegete noiti? Wan dei winsi anga yu uman di i anga en libi di i á man feegete noiti? Wan dei sexe, wo taki wan dei sexe, wan dei di sexe, di taki a dei ya noiti i á man feegete, a ná e komoto a ini i ede, a de ape ete. Wan dei sexe. Ya. Kon taki i ná abi no wan souvenir fu wan dei di i saka a dei ya marqué yu? Boi, i seefi sabi son leisi di a be fa i piti mi si, ma ya, ma denki to. Denki san, ya, i piti son leisi, son leisi di a be. Na, ok, est-ce que, ok, da to taki den sama yee Niti. Est-ce que we yee Niti bun? We yee Niti to? Ok. Da to taki, gi yu, a ná abi wan dei di i rappeler taki, so wan dei, na so wan dei taki, yee, so wan dei mi anga wan uman be seks, di mi á man fegete noiti. Ya, a seks sani seefi e piki kon i denki sani ya, den sani seefi, den na a tuutuu sani ya, i á libi ini fu e denki namo, to. Kon taki, wakiti, no man, meke u á koli useefi. Winsi na a tuutuu sani, a abi wan dei di i anga wan uman seks, winsi san, a e pasa a i ede taki, boi, a dei ya mi á man fegete en noiti. Hein? Ya, Flex, boi, boi, ya, a dei na ape, ma i seefi sabi, DJ, ma. Ma na a sani de, u de a ini sexuality extra tide. Ne u akisi taki, san na a dei de, raconter u baka, kon u sabi. Kon u kengi denki anga useefi. Kon libi makandaa anga useefi, a di o sabi. Ya, ne mi e taigi i, fu mi kon raconter a dei de, fu mi kon, fa mi sa expliquer, ma ya. Pe u miti, fa u bigin anga den sani de, ne u akisi tide taki, est-ce que a abi wan dei ya? Ma i de kande fu mi kon teke a sani de, da kande na en ya osu ini, kande pe mi e libi, no, ande, pas un problème, no, a baka na ya. Dati wani taki na a uman di i e libi ya, wakiti, ma u man fi i sa fusutan taki, ok, fosi i anga en be de, i á be abi taa uman, no? Ya, ya, wel, boi. No, ya, fu kon si to, fu taki a sani de taki kande a uman di mi anga en seks, kande na a uman fu mi osu ini ya seefi mi anga en seks, a gaan mama seks na ape, donc, ma na kon taki na a e déranger i fi i taki so wan sani, san na a idée fi i? Mi be si enke fu u be go a ini a taa thème na ape, a be o moo kon gi mi tide a baka na ya. No, ma na a thème ya pe i si taki a thème question lai o too fi en. Bika tide u e taki about seks anga den fa den e kai en, da taki, ne mi e poser a question. Ya, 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 no, ma be seks. U be seks wan yali ten pasa dape. A ini sowtu mun, a ini sowtu mun? Na yali, ná mun. Kon taki yali dei, yali. Yali seefi, omen yali. No man, est-ce que, wakiti, a idée na, est-ce que i rappeler fu a dei na ape, efu a mun na ape, anga den sani na ape? Mi e rappeler fu den dei de, ma mi á man taigi i a datum, mi kon a sisi na o kon a mun. Ma mi e rappeler taki ai, mi anga wan uman be seks a so wan yali ten, wan ten. Da to taki na, ok. Ma na, i seefi sabi taki u de a ini sexuality, wan famii u de ya, wan foluku u de ya, da taki te u e taki u e gi toli anga useefi, wai. Useefi sabi fa, u man fi i e fusutan taki na wan radio u de, na wan toli i e gi, be pasa u miti a fesi kaba, ne i e gi a toli anga wi seefi sabi fa, bika den sama di o beli a se, den seefi question u o akisi den. San na a dei, est-ce que i e rappeler fu a dei na ape? Flexi, mi, a dei de de, a leti a ini mi ede ini tete ya. A dei de de, a wan de seks a seks de. Na i gi u a toli no, baala, kon u yee, kon u kengi denki anga useefi. Kon pakisei, kon kengi, pe bapa de te den anga useefi a confinement sani ya so, i si taki u de ya so, we fu denki, kon yee, i de, tyai go yu. Mi mu gi a detail fa mi anga uman seks a seks a dei de. I mu taigi u san marqué i a ini a seks fi i anga a uman ape, san marqué yu. Boi. Flexi, bia. Bia, dei de. Ama e kim bia anga dan. San marqué i a ini a dei de ape, di nownow ten enke now i á fende en moo, san marqué yu? We, mi a sani de. Mama, Señor, Dios. Bia, a sani de, ma oke, bia de, we, senten di mi be waka pikin, ma te senten di mi be de. Wan taa sani ya, wan bun, mi na a fosi expérience di mi meke a ini libi, di mi á be meke noiti a ini libi ete. Bueno, mi sabi taki na, bueno, u sabi taki na, bika a sani ya na a pikin, ma a ten de mi anga mi frow á be de ete. I á be sabi frow ete seefi. Bueno, u sabi. Mi á be sabi a sama ete, baala, ala fasi da, ala fasi na i wani toli da mi o gi so toli tide a baka na ya. Wel, mi be de pikin man, i sabi, mi kon a ini a game. Mi á be kon a ini a game ete, mi de pikin man. No, uman be leki mi pick up. De dati mi be go. Ok, da kon taki na a sani de marqué i, di i á man fende en noiti moo. A ná wan histoire taki kande mi á fende en moo, ma a dei de ne na be a moo switi dei, bika na a fosi leisi a ini libi di mi be fende en. A ná taki a wan histoire taki mi á e fende en moo fu so, ma a lai yu, a fosi sani di, a fosi expérience fi i a ini a libi, ne na a moo switi wan, den taa wan a baka, bika i abi a wisi kaba, i abi a modèle den sani na ape. I e fusutan, to? Ok, kon taki a expérience fi i te i fende en, da to taki bakaten i e kon e kisi a habitude fu den sani na ape, quoi, fu mi fusutan i. Fa mi de, mi á sabi fu den man di á fende a sani de ete, wan uman leki en pick up gi en, ma a sani de mi á denki taki wan sani de o go e teke ede fu e booko moo, ma mi waka e leki pick up gi. Ma kon taki na a sani de i á man fegete noiti. Mi á man fegete a sani de moo, bika san e leki pasa na be a fosi leisi di mi meke a expérience de a ini mi libi ini. En a suma dati mi á be si enke taki a be wan pasi kon, ma a suma dati be sabi du a sani de. Kon taki na be wan gwenti sani, quoi. A abi te i luku a seksi, da i e si den uman te den e pisi, da den e taki, den e balak, den e meke. Dati be du. Dati be de. I sabi a baafu. A pepe baafu, toch. Na sama e ba, e dingi a baafu. Kon taki, ne teke, teke now tide, i á fende den sani noiti moo. Bia, DJ, fika mi, mi taki a fosi expérience mi. Ouais, non. Ok, ma da taki fosi. Efu mi fende ete, efu mi á fende moo. Ne na important, no, no, san mi e Ouais, non. Ok, ma na we gwe langalanga a den question. Dati de, u taki u de a ini sexuality, u akisi taki, Niti, mi baala Niti. Est-ce que enke fa i de ya, i e gi sexy toli anga yu uman, sex toli anga yu uman? Ya, tu den sani ya mi libi de ape, ma, ok. Ya, a ini mi vie privée, ma. Non, a ná de fi i gwe a ini, ma est-ce que i e piki mi fa den kai? Wani taki fa i e gi a toli, i si san. A bun sama a ini mi libi ini tu. Par exemple, mi abi wan sama a ini mi libi ini. Di na den sani de, ne en denki seefi, fosi doo, i gi den toli, en fait, a ini a tu. Ok, o taki a lobi den quoi. Mi, mi lobi en. Mi, mi lobi gi den toli de. Bika mi na sama di e gi den toli ala dei a ini a osu di mi e de tu, i sa fata, mi lobi gi den toli de. Ma a sama di i anga en mu gi a toli, fi i mu simpan fi i mu gi a toli, kande a sama á de a ini a model de fu waka e gi den toli ala dei, donc da ma est-ce que i si enke taki fu wan sama di á de a ini a model na a peesi, poti en kon a ini a model? O bia fa seefi, a di kaba. Di mi e meke moiti e gi den toli ala dei a ini a osu, nyanyan, a sama á poi ete. Da toon taki a sama, abi sama di kon a en goontapu, a so a meke futu, a ná san i e du, a ná e kengi, a abi sani di sama ná e kengi a ini en libi. A abi sama di meke kon a goontapu so, na so a kon, winsi san i e du, ya o kengi en, efu a lobi wan sani. Fa a lobi gi bon pa den toli. I fusutan? A ná winsi san i du, a ná o kon a ini a model, ya abi sama di á lobi gi sex toli. Ya kamba en de fuck up. Sabi? A wan toli mi e gi. Ya sabi, a wan toli mi e gi, en général mi e gi a toli. Ma voilà, a abi sama di, winsi i e gi a toli anga en, c'est-à-dire ai fuka, en fait, a abi sama di ai fuka. I fusutan toch? Na en sama, na en sani di a pe fu gi den toli ala dei a ini en libi, ma mi Niti, ga fu mi fende wan sama fu e gi den toli de, na ala dei we gi en. Neti mamanten we gi a toli de. Bika na mi, a mi sani di mi lobi, di mi lobi gi, en fait. Ok. Bika wan sama e gi yu, taki, fa den e kai, kon taki i mu train en kon a ini a model fu a mu kon fu gi den toli de, fu den fii den sani de, fa i fende so idée? A sama no lei a ini a toli fi en tu, ye. Ya, ne mi e taigi i, sabi, a abi sama di kon fasi a ini en libi, a ini a model ini a de, sabi toch? A winsi sowtu moiti i meke fu a sama mu kon a ini a model, ne á de a ini, a ná o kon a ini. I fusutan toch? Bika mi enke fa mi de, mi a wan gaan poli boi, Flexi. Mi poli, da fu den ten mi anga a sama de, da a be de a ini a model de kaba fu e gi den sex toli ala dei, i sabi toch, ma a ná e kengi, ma a ná taki mi á e gi en, ma a toli di mi e gi ala dei. I fusutan toch? A wan sani di mi e meke moiti fu a sama mu kon a ini a model, ma ne en libi tan so, na so a meke, dus a ná san yo du, a abi sama di kon fasi. Ai. Ok. Ma est-ce que, ok. Dati wani taki, est-ce que wan dei i de a faawe kaba, ne i beli en, ne i gi den toli anga en, ya taigi i taki sani de, mi fii, Ma mi a ini a tu, te mi de a faawe, a fosi toli di mi o beli a uman fu mi, a den toli de mi o gi anga en. Ok. Mi, te mi de a faawe, mi ná a taa toli fu toli anga mi beli, fa fu den pikin, den pikin de moi, na den toli de wo gi, wan pui, no, no, a so mi e denki, no, no, a fu mi doo na ape, na ogii sani. I fusutan, na teke mi o teke ete, da pe i si a de fi i tan. A den toli de mi o gi, ma bakaten te i gi a toli tu dii mofu, dii mofu. A sama ná e piki. Mba, yu, mba, yu, a bun ye. Ma kon taki, a ini a tu, kon taki gi yu, a model ya wan sowtu model di ya lobi? Model fa? Kon taki ya, a tyai sama na i go na a se anga yu, kon taki ya kaba lobi a model, a sama mu go na a se anga i te i e gi a toli quoi. I mu go na, ouais, non, justement, fu, ya, tu la, wan lawman ná e kwali toch. A tu sama e kwali. Wan sowtu sama ná e kwali a ini a tu toch. A tu sama e kwali, dus fi i e gi wan, solanga wan sama, da a sama ná e piki na a model na ape, da san na fi i di a du fu gi den toli de moo. I fusutan? Ma ya abi sama kande di i anga en gi sex toli, abi sama di lobi gi sex toli, en mi te mi e gi sex toli na A Z, mi lobi sani fu den sani de, en fait, sex toli gi, mi gi mi na den sani de a ini a tu, te i anga yu uman sidon, te u gi bon pa de, bika abi yuu di i anga uman fi i o kengi pakisei na bunbun denki u abi, ma mi be na 70% a ini den toli de bun toli, mi 70% na sex toli mu de, baka de taapu ki procent baka de da we gi toli. Ok, ma Niti, est-ce que i siibi wan dei kaba, i denki wan taa uman, di i opo ne i si taki a fanya, i kon fanya? Non, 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 mi á denki taa uman. Mi á siibi dei, mi á denki taa uman. Voilà. No, taki noiti i siibi. No, i denki wan taa uman, a di i opo ne i si taki i fout. No, ya siibi te ne mi denki taa uman, i taki a uman ya so ba mi anga en nen fu ten nati. No, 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 no. Flexi. A boi. Ok. No, mi fusutan taki, i si, ça va. A sani ya, omen sama a miti man. Kono, ai miti man, ai miti uman. Tenki, poser question, kono na wooko u e du. Ai wooko, ai miti man, ai miti uman. Na taki a kon, i de kande wan dei, na i denki wan sani kon. Na uman fi i de kisi fi i na i fa den kai. Ma gi yu, efu a uman fi i taigi i taki boi, a neti ya mi denki wan sani tu. Di mi denki a sani de tu, a direct mi fii nati, ma a ná yu mi denki, san yo du? Boi Flexi, san leki a uman de ya ini a tu ini. Wan uman pikin enke fu mi anga i de fu meke tu dii yali kaba, da yo si a mi fesi ya kaba taki a boi ya de taki de ná kon tyai go ne en, bika efi i tyai a sowtu taki de kon a mi, taki i deen wan sani, ne di i weki ne i sani nati, ma ná mi i deen. Flexi, ná pikin teke, teke man gi mi, omen yali yali man. Wakiti, wakiti, dati taki Niti, efu a uman fi i taigi i taki. San i deen, san i deen? We, ma na ape a toli go, dati taki, est-ce que ya e suku fu sabi fu san a uman fi i deen meke a nati so? Bebe, o yee, a di mi siibi tide neti di pasa ya. Yee, mi o taigi fa a uman o taigi a sani. Bebe, yee, a di mi siibi a neti ya. Mi deen wan switi sani, ma mi si en, mi deen wan switi deen. Ma ya be de a ini a deen. Ma ya be de a ini a deen. Bia, na dagu go na a uman fu mi fu a mu nati. Dati a wan fu den sani di u o puu. A ná meti a busi go a yu fi i nati. U puu dati. San o go a yu? Ok, gi yu forcément na wan taa uman, a wan taa man. Apuku wenti e go a sama. Di na mi ede, den sani de á e kon, bika fa mi de, noiti wan apuku wenti á kon a mi ati a siibi. Den sani de á miti mi ete noiti. A uman di mi anga en libi a na keliki, ma da mi á denki apuku o kon go a en neti. San i deen? Pikin, san i deen? Ok. A man i deen, da mi á wani sabi. Ma fa i de, san i deen, i denki taki a man á sa deen namo namo, kande a abi wan fantasme fi en taki, kande anga wan taa meti, bosi, den sani na ape, san i deen namo namo? Kon go deen taa meti, a sama di i mu deen, no, no, a ini a neti de, na Nitiga i mu deen, ne i nati. Ya, ma kon taigi mi taki go deen taa meti, tongo, a mi i mu deen, namo namo a mi i mu deen fu taki nati yu. DJ. Ok, ok, a bun. Ne a taki, ok, a taki, bebe, mi deen yu a neti ya so, bebe, mi deen yu, a deen di mi deen yu tu, franchement, a di mi weki, a direct mi nati, mi deen taki, san i be e leki mi tu. Hey, Flexi, de respect, man. DJ, mi si enke sani go now, a e kon e gwe faawe. I taki a sama mu deen tu. San i taki? I taki a sama mu deen. Ne a deen taki, bebe, boi, san mi deen mi a neti ya so tu, franchement. No, ma meke san de ki de, a kon deen mi den sowtu deen de, deen mi taki mi e teke yu. Deen mi taki mi e teke, nownow de tu, DJ. Ne a sama weki. Nownow de. Ai, kimbia. DJ. Thiago, aliki. No, no, ne i deen mi, ne i deen na di ya. Baby, mi deen yu a neti ya. San i leki mi tu, a direct mi kon. No, ná leki, taki mi teke. Ma wakiti, a mi e poser a question tu. A sama taigi i taki, bebe, mi deen mi a neti ya. San i leki mi tu, a direct mi kon. We no, efu na den de i deen taki, ok, ná problème. I deen taki mi leki yu tu. Da mi di o kaba di i nati de, bika nownow san i weki de, i taigi mi taki i nati tu. Da ná a leki di i deen mi o leki, a teke mi o teke te. No, taki, no, no, na san den wan ya deen, bo be taki, a taki mi. Na taki sama ná ofende dati tu, man. Sama ná mu dati, ná ofende. Eh, no, ma a dyonso ya i seefi taki, a sama a ya mu deen, ya deen mi, na san pasa, a sama ya deen tu. Da mi á sabi sowtu deen na a deen de, na san de, na takuu deen, na bun deen. Bika fi i á e du wan sama, ná e du wan sani gi i, á poi go deen mi a sowtu deen de. Ma na ala den deen de, na ala den deen de ya, na sani di i e du, na sani di kande i e gefe fu fa den kan, ya sama kande ne, na a fantasme fi en de, a taki boi, ne mi deen mi a neti ya, san i leki mi tu, i no, a sa. Ya, meke a go suku dati a doose. Nownow de, efu na a sani ya, efi i wani go suku, efi i wani towe mi, nownow de mi ready fi i towe mi. Ma dati de, mi á de. Ala fasi, ok. Ai, da ande mi á de a ini. Ok, pardon, sa i sabi kaba. Na enke na corona, ma. Efu na corona, ná beli mi a telefon seefi, mi si enke a o pasa a telefon kon miti. Ok, na we gwe anga langa anga den question live a ini Radio Wi Lutu. Dati taki, Niti, na we gwe moo faawe. Dati taki, na we kon na a question gi i tide. Dati taki, ok. A i seefi sabi kaba taki yu anga yu uman e tapu a osu. En we tapu a osu, a di we tapu a osu, we teke useefi enke fa i lobi teke a uman, ok. We teke useefi. Ne a uman taigi i taki boi, bebe, a fasi fa i e teke ya e meke mi denki a ex fu mi, san yo du? Ai, Gadu. DJ. San i taki? A sama taigi i taki, bebe. A beni kon te a ini i yesi, ne a taigi i taki, baby, we, a fasi fa i teke mi, i meke mi denki mi ex. Ya, DJ. Meke u kai Gadu fu den sani de, sowtu sani de á mu kon miti u wan dei libi ini a ini den ten di we libi a ini, bika mi, fi i kon taigi mi a sowtu sani fi i na ape tu, Flexi. Taki di mi e go a yu, mi e meke i denki ex. Dati wani taki a omen yali mi e go a ini a osu, na mi e go a yu, mi e de a i bee tapu e go a i de, ma be na ini a tu mi e denki tu. Leti enke mi a wan foto, mi na a man fi i, a ex di i abi na ape, kon a i de, da ne e go a yu. Omen yali. Oh. Mi na wan kon sama, leti enke wan yeye e go ini wan suma, da ai go na a suma de, na so mi e kon, a so a ex fi i e kon e go a i de. Bika fu mi e go, fu mi teke yu, a yu di mi e maka taki san mi e teke en ya, fa mi o taigi en taki bébé je t'aime, da a sani di mi e yee a ini en yesi, na a taigi i taki, ei, san i e teke mi ya so, so mi ex mi e denki, DJ. A sani de na san fu hei bulu, na kipu fi i te na uman fi i mi e teke, bia, da i taigi taki na ex mi e denki. Eh? Ma dati taki, gi yu, san na a question di yo poser en? Efi yo poser en question seefi, san yo akisi en nownow de? Ya, den sani de ná question fu poser, a uman di a teke, ai teke, ne ex a wani go teke baka, go teke en. Na libérer i mu libérer a sama. Ok, dati wani taki gi yu forcément na ne ex ai denki direct. Di i taigi en taki, a sani de di i taigi en taki, te mi e go a i, i e meke mi denki mi ex. Wakiti, dati wani taki a sama taigi i, nownow na ape pe i anga en e sex na ape, ya taigi taki, boi, boi, a fasi fa i teke mi ya, i meke mi denki mi ex. Dati taki gi yu na forcément ne ex a wani go teke baka, san na san fi en? Ya, Flexi. Mi a ná i ex. Baala, den sama taki coincé Thiago, ma wi aliki Thiago. Mi a ná i ex. I e fusutan? Mi, Nitiga, a ná yu ex. Mi á e kon e gi i ex gi fi i kon. Te mi e go a yu fi i kon taigi mi taki na ex mi e denki. I e denki, i enke a uman de e denki ex. Mi, na soit, mi anga i ná o de moo. Ok. Na mi e poser a question fi i, na mi e poser a question baka. Radio Wi Lutu, se saka baka taki u de ya so, we meke moiti fu sama kon, so kande u si Niti fesi nownow a ini a live, ma a fasi a kon. Dati taki, est-ce que i sabi a uman fi i san a lobi a ini sex? Anga san a lobi. Ya, den sani de na, en fait, den sani de na tu réflexion. Mi o kon taigi i san. San mi o kon sabi fu uman. Mi ná siko mi e go fa sani dati o kon mi meke, ok, dati taki many thanks. Dati taki gi yu, yu á sabi san a uman fi i lobi anga san a lobi a ini sex. Yu á sabi? Mi o kon sabi fu sabi. Bia, ala wan dei di i anga wan man e go a wan, kande a wan nyun sani wo du, bia, ya. Ma est-ce que wan dei i akisi en taki san i lobi a ini sex anga san a lobi? I ná akisi en, to? Non. Ok, di i ná akisi en, ya taigi taki, bébé, fa i go a mi, fa i teke mi ya tide, fa i go a mi ya tide, i meke mi denki mi ex. San i fusutan a ini a toli na ape, ya taigi so. Kande na fa en ex be teke en, be teke, na fa ex be go ne en, go ne en doo, to, dati wani taki mi á wani a sowtu bali nen de, a bali nen de mi á wani. Mi Nitiga, na dati na a bali nen di mi wani, se ya, nen de mi. Non, den sama e taki, o be e sikiifi taki, a fa den e kai, wan taki fi i taigi wi san i uman, a fa den e kai, wan akisi taki, est-ce que, bika u á o koli wan ya tuutuu, to, mi o taigi wan tuutuu sani. Enke fa mi be taigi u kaba, mi meke a ini a pikin animation. A abi son man de ya so, enke fa Niti de ya, Niti, i taigi u en kaba taki yu á sabi san a uman fi i lobi a ini sex, to. I seefi á sabi, bika da yu, te i wani sabi, na go i e go ne en fi i sabi san a lobi, no. Dati taki a conversation, bika a ini a conversation yu á sabi san a lobi noiti a ini sex. Ne ya taki, i ná akisi en wan dei taki san i lobi anga san a lobi. Ne di i go ne en wan dei, a confinement u ya so, na so teke we teke useefi. Ne a taigi taki, i meke mi denki mi ex. Switi fu so, a te i kon. Na fu sabi san i lobi, te na i kon, ai switi gi yu. Dati taki gi yu switi fu sex, na te i kon namo na a kaba. Dati taki yu á wani sabi san. Dati taki yu á wani sabi. Dati taki yu á wani sabi san a lobi anga san a lobi. Wi si a lobi wan sani na a teke, teke. Dati taki a fasi fa mi e go a i de, fi i e kon, i lobi en. Oh, somen langa i e kon. So langa i e kon, i lobi san mi e du gi i, to. Efu wan uman fi i e go a uman ya, na i kon, a lobi san i e du gi en. Dati taki gi yu. Solo. Dati taki gi yu, fu mu fusutan yu. Somen langa i e go na a uman ne a kon, a lobi en. Réflexion, efu a ná e switi gi a uman, est-ce que wan uman o kon fi i e go a uman ya, a ná e switi gi en? Dati a wan question posée. Solo. Alikiman fu Radio Wi Lutu, u kaka u yesi. Dati taki mi á o poser question go moo faawe. U meke den taa sama kon, na u yee san de. Dati taki gi yu tide, somen langa i e go na a uman, i anga a uman e sex, ne a kon, a lobi ala den sani di i du ne en, ne meke a kon. Dati taki somen langa wan uman kon, efu wan uman kon, a di a lobi a sani ne a kon. Wan e switi gi en, efu a ná e switi gi en, wan uman ná o kon. Ok. Ok, mi baala. Ok, dati taki u á o holi tumisi langa moo. Kaka yesi, wo yee kon, wo yee san den sama o taki. Wo yee den sama san den o tyai kon. Alikiman fu Radio Wi Lutu, kaka yesi, Niti. Wo kon teke baka, a fu seefi, wo fika a ini a suspense fi i yee san den taa sama o taki. Non, mi de, ala sama e gi en sani, ne baka, den toli fu den taa sama den kon kaba kaba, mi á de. Ya, ma den toli de mi e tyai, den toli de mi e du fu mi toli gi nen gwe. Den taa sama den e kon gi du fu den toli. Oh, baala, kon a sama sikiifi ya, den sikiifi gi carton rouge plus noir ye, baala. Ok, ma u yee, dati wani taki wan yee yu denki tide san. Dati wani taki nownow, Niti, en fa, big up iseefi. A man, en fa taki a mafia. Dati wani taki nownow a so fu u mu fusutan, somen langa i meke wan uman kon, a lobi ala sani a lobi a ini sex, ne meke a kon, a di a lobi ne a kon. Ya, ma efi i á e kon, bi ya fu e gi a. Den meisje ya tide, yo kon taki a soso taki de, taki te wan man e go a yu, te a ná e, efi, da te i e kon, a ná e switi gi den. A sani ya lei den e lei. Dati wani taki, ok. Te yo go a wan uman, da a uman ná e kon, da no, da... Wakiti, wakiti. Kon fusutan. A ná e switi gi en, Flex. Kon fusutan. Kon fusutan, dati wani taki fu u mu fusutan yu. A lobi, a di a lobi en ne a kon, a lobi en. Efu a ná e switi gi a sama de ya, est-ce que wan uman fu wan sani ná e switi gi wan sama, ai kon? Fa i de ape, Flex, ne i go a wan uman di á switi gi i, est-ce que i e si enke taki, winsi i kon seefi, Flex, a ini a tuu. A sani ná e switi gi en, wan umanpikin, wan manengee, wan gaan fi wan sani, i enke wan manengee, yo wani go kande, winsi a uman ná e switi gi i tu, yo meke moiti fi i kon, fi i komoto na a uman tapu. Ma wan umanpikin, fi i e go ne en, ne i e go ne en, a ná e kon. Dati wani taki, ok, na, a didon a didon kon, da e luku yu. Na kon taki gi yu. Na kon taki gi yu, te i go a wan uman, somen langa i kon, a switi a switi gi i, ne i kon. Mi? Ne mi taigi i taki meke a di fu mi précision, taki wan manengee anga wan umanpikin ná a seefi. So i si, e bun mi tu, ma ya so, ala den sani e tingi ya, i meke moiti fa fi i kon, fi i gwe komoto ne en tapu, ma a ná switi a switi gi i so. Ma saide, ma wan manengee, ma saide i e kon, na saide i e kon du, en fait, bika i taki gi a uman, te somen langa a uman kon, a switi a switi gi en. Wan manengee anga wan umanpikin ná a seefi sani, Flex. Saide ná a seefi sani? Wan manengee anga wan umanpikin, bika, no, we taki about, we taki, Niti, we taki about wan plaisir, wan plaisir. Dati wani taki, gi yu, te a sama kon, a di a fii switi gi en, ne a kon. Ma di yu, gi yu, te i kon, a ná switi a switi gi en, en fait. San na a idée, kon fusutan i. Bika wan manengee sa meke moiti fi i kon, te i go a wan uman di á switi gi i, sa meke moiti taki boi, kon go na a meti, a gaw, i go na a meti, dyaw, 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 fi i kon, i gwe fi i. Ok, a abi manengee di o taki, den man di abi den kaati, den sama puu taki boi, mi á go na a meti a moment. A abi omen manengee di anga i taki di a meti a go ne en gaw gaw fu go e... Dati wani, ok. Ma a ná switi a switi gi en. Ma wan uman pikin tu, man. Ok, ma dati wani taki, Niti, ke mi poser wan question. Dati wani taki na, kon taki nownow i e taigi u taki son leisi te i taki, i taki gi yu fa den e kai, te i go na uman, i e go ne en, juste, ma a ná e switi gi i, te i kon, i e go ne en, fi i kon, fi i gwe, ma a ná switi a switi gi i. A abi den meisje di i e go, i e go, a sama ná e switi gi i. Ok. Te sani e switi gi sama tu, te sani e switi gi sama, na sama e taigi u tu, ma di e go a u seefi, na a be ala u tu, ma den sa taki no, no, den wisi wan taigi u seefi. A e switi, wan uman pikin, efi i e go na a sama, ne a ná e switi gi en, baala, a meti, somen fu den meti a losi, a losi seefi tu, we gi kon luku taki san a boi ya e du. Bika o, efi i go a uman, ne a kon, i soki en switi. Somen anga a kon, ok. Mi, ya, ma mi, somen anga i kon. Ye lon e bali gbion, kon... Ma yu, ma yu te i kon, dati wani taki a uman ape, forcément taki a switi gi i. Ça dépend taki mi tu, a uman di a switi gi mi, bika den sani di mi miti a ini mi libi kaba, mi kon a i dyo, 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 gwe fu mi. En fi mi luku a man de fa mi e go a i tu. Niti, i teri, ma mi lobi yu. Dati wani taki u yee san Niti taki, Niti dati taki, somen anga a go a wan uman, ne a kon, a ná switi a switi gi en forcément, a go ne en fu a kon. Na dati wani taki, somen anga a uman kon, a ná forcément taki a switi gi en. Mi wani fusutan i. Ya, Flex, wan uman pikin anga wan manengee ná a seefi, wan uman pikin... Ok. Sex, a san i taki. Wan man e kon. No, a san i taki. Taki den be taki a ini radio kaba o. Taki wan uman pikin taki. Di uman ya be e kon de mofu e taki na ini a radio de taki wan uman pikin mu go ne en bun fu a mu kon. Ná mi be e taki, a den seefi be e taki a ini a radio ya. Dati wani taki fi i go a meti, i na a meti de, ne i doo na pe i mu doo, taki a meti, a sani sex ya i doo a pe i mu doo, bika ne a kon. I go ne en bun. Te i doo, son leisi a uman fi i a nyan, son ya seefi, ne son leisi i e go ne en fu te i kaba go ne en, a kon. Dati wani taki a dei de a go na a sama na a pasi fa i be go ne en. Meke u á koli useefi anga bopaa den toli ya so. Anga te u e gi toli a ini radio, mi á sabi, u e gi toli a radio ya, u e seti en pikin so switi, i fusutan. Ma wan uman pikin fanowdu i sex en bun fu a mu kon. I be mi. Ok, mi baala, u o teke wan taa sama, lobi gi mi baala. En du switi fu sex, son leisi a pe i kon yere, na mi, mi á sabi. Fa mi á go na a sikoo fu a sex, da den sama di go na a sikoo kon de, beli kon. Ok, lobi gi mi baala. Ya, man. Alikiman fu Radio Wi Lutu, da u e gwe moo faawe anga sexualité programme, dati wani taki u teke wan fu den taa baala fu u kaba. Niti taigi u kaba taki somen anga en dati go a uman, ne a kon, dati wani taki a kon, son leisi a ná switi a switi gi en. Ma te a uman kon, dati wani taki na forcément taki a switi gi en, a uman. Alikiman fu Radio Wi Lutu, na u wani yee di uman pikin san u e taigi u baa, bika u seefi sabi ka, kon teke wan fu den sisa fu u ya so, kon yee san den o taigi u. Live a ini Radio Wi Lutu, sexualité programme, a so u de ya so. Messagerie Simacom Mobile. Dati wani taki fu mi beli, ne mi akisi, na sorry gi, désolé gi. U meke moiti fu teke ala sama di u man teke, ma u á man teke ala sama tide. Dati wani taki u meke moiti, beli sama u man beli fu teke yu. Ne u akisi yu tu. Messagerie... Ok. Simacom Mobile. Na u e gwe anga langa, alikiman fu Radio Wi Lutu, u o teke le maximum den sama di be e beli u ya so, kon luku san den o taigi u tide. Live a ini Radio Wi Lutu, fa anga yu, bonsoir. Salaki a radio fi i gi u, s'il te plaît. Alo? Eeye, salaki gi u. Alo? Eeye, u fa? Ya, ma a be e beli kon a radio tu. Ai, ma salaki a radio a baka, s'il te plaît. A? Salaki a radio. San i taki? Salaki a radio bika u o go yee useefi, mi e yee miseefi a baka na yu buya. Mi mu beli baka? No, salaki a radio a baka bika u o go yee useefi na yu buya. Ok, a bun. Taki. Ok. Na nownow ya so, mi baala, na u akisi taki gi yu, est-ce que a abi wan dei a ini pe i miti wan uman, kande u si na a uman fi i nownow ya so, di i á man fegete noiti? Alo? Ok. Te u beli, ete wan leisi, alikiman fu Radio Wi Lutu, u mu salaki a radio a baka, u mu salaki, wi, u mu salaki a sani di u aliki a radio fu na YouTube de, u mu salaki en bika u o go yee useefi en retard, dati o taki u mu salaki en a radio uit, complètement, u mu salaki en, alikiman fu Radio Wi Lutu. Laat mi go teke wan fu den sisa fu u ya so. Alikiman fu Radio Wi Lutu, fa anga i? Bonsoir. Alo? U mu salaki ete wan leisi, te u beli kon, u mu salaki a radio a baka, u mu salaki a radio a baka, u so go yee en en retard. Alo? Alo? Eeye, i mu saka a radio, i á man aliki a radio, u so go yee useefi en retard, a abi wan latence, i mu saka en. Alo, i e yee mi? Eeye, mi e teke i live. U saka a radio, ok, alikiman fu Radio Wi Lutu, te u beli, u saka a radio, u taki anga mi enke na, on dirait que u e taki a telefon, u saka a radio, a begi u e begi u baa, u saka a radio. Alo? Alo? I e yee mi tu? Mi e yee yu, i e yee mi? Ok, ouais, non. Dati o taki ete wan leisi, te u beli, u saka a radio fu i. Ok, donc now u de en direct. Dati o taki wan akisi, sisa, live a ini Radio Wi Lutu. Est-ce que a abi wan dei di i anga wan man seks, di i á man fegete noiti? Eeye. Ok. Ai, kon taki, ma est-ce que na wan ex fi i, efu na a man di i anga en de nownow, efu san na a idee fi i? Non, wan ex. A wan ex? Eeye. To, na kon taki, na sowtu, a be sowtu nasiman, sowtu kondeeman? Wan Saamaka. Wan Saamaka, kon taki, wan Saamaka poti i so, san i á be man fegete. Ma san meke i a ini a sani na ape? A ini a... San meke mi, ben, a poti mi bun a dei de. San fa, te i taki a poti i bun, fa a poti i bun, fu u mu fusutan i? Ben, u meke fulu expérience a neti de, voilà. Comme expérience, comme, comment ça? Les préliminaires, fulu sowtu position, tu vois. Te i si, sa fa, ná ala wi e kaba fusutan gaan Faansi. Te i taki préliminaire, san a wani taki, fu u mu fusutan i? Gi u wan pikin detail gaw gaw, a de fi i gi u tyaipi, ma te i taki, i kon fusutan i san na den, a Faansi, i si taki ná ala wi e man fusutan i so. Ben, préliminaire wani taki a nyan gi mi, mi nyan gi en. Ok, dan. Dati o taki u no mu fegete, enke fa u taki, u taki na extra sexualité u de. Dati o taki u kan taki frei. Mi o go saka en gi u, te u taki we go goofu. Ma tide na extra, son nen fegete, mi be taigi u kaba taki ala lasiti fu a mun, u o go meke wan extra, tide na extra. Dati o taki, kon taki, a man, eeye. Taigi u san a man du gi i, ne meke i á man fegete. Dati o taki na be a eerste leisi, san a man du gi i, di i á man fegete. Na be a eerste leisi, san u meke a extra, mi anga en, ala sani, voilà. En noiti a dei de mi á man fegete. Na kon taki, est-ce que son leisi, kande, te i anga a man fi i de, i e denki so wan sani fi i, i e denki en? Mi e denki en, mi á mu koli i, bika a man de seefi san mi anga en kon de nownow, den sani de seefi a ná e du. Wakiti. Alikiman fu Radio Wi Lutu, u kaka u yesi bun, dati o taki u yesi keti, u yesi, te u poti den sujet ná lawlaw san we poti, ma u yee san e pasa, expérience fu a libi. U mu teke na u libi, a ini u osu ini libi. Dati o taki, nownow ya so, i fende taki a man di i anga en de na ape. Nownow ya so, i e denki a ex fi i ete par rapport na san a be du gi yu? Eeye, mi e denki a ex fu mi par rapport à san a be du gi mi, fa a poti mi bun. Mi á fende wan taawan di du en gi mi ete. Ma est-ce que i anga a man fi i gi a toli taki a man di i anga en be de, na so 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 a be du gi mi, en wan sani di i lobi di i á man fegete te enke noiti? Mi anga en taki, a taki be go kon, a taki en dati noiti kweti kweti a ná e du en. Ma kon taki, dati o taki, i anga a man taki, a man taki taki kweti kweti a ná e du so wan sani, ma a wan sani di i lobi, efu na lobi, i á lobi en, efu san na a idee fi i, kon fusutan i moo bun. Non, mi dati a wan sani san mi lobi, mi á mu koli i. Oh. Sensi mi tesi a sani de mi e suku en ete. A daarom meke mi anga en, mi taigi en, mi anga en ná o meke langa. A sani de belangrijk gi mi. Dati wani taki yu, i taigi a man taki yu anga en ná o meke langa, bika a son leisi di i tesi en, dati wani taki na i kon leli wan sani, wan plus a ini a seks, ne meke i á man fegete so wan sani. Dati wani taki a ex fi i, i á man fegete en te enke now, na a man di i anga en de di i gi a toli, ne a taki a á wani sabi a sani, a ná e du a sani de. Ee. Ok. Na yu, est-ce que i á suku fu raisonner, taigi en taki, efu kande, luku no, baby, mi á o koli i, i si taki seks na wan sani di belangrijk te a ini wan. Fa i taki, taigi u fa i taki anga a man, kon fusutan i, fa i taki anga a man. Ben, mi soi en, u be de a bedi tapu, i sabi, mi soi en, mi taigi en taki boi, baby, a ná fu wan fasi ye, ma i sabi, we seks, we seks, ma a abi wan sani di mi moo lobi, san e poti mi bun, tu vois. A so mi anga mi ex be e du, tu vois. A ná taki mi e comparer à mi ex, ma a sani de mi lobi en, a dati mi lobi, a dati mi wani, a taki a ná e du en. Ne mi taki, kande i á o du en gi mi, ma kande i be e du en gi wan taa uman, ma i ná o taki. Ok, kon taki gi yu, i feni taki a yu a á man wani du en gi, efu san na a idee fi yu, fu u mu fusutan i moo bun wan den, a den taki fi yu. Dati wani taki gi yu, a yu a á man wani du en gi. A be flex, u á mu koli useefi, a abi wan uman san i o kai nen to, wani i á wani to. I o gi, i o gi ala total. I o abi fu gi a total. Ma est-ce que dati wani taki i akisi a man san en dati lobi a ini seks, ne san a piki di i akisi en? San i taki? Est-ce que i akisi a man san a lobi a ini seks? Mi akisi en san a lobi a ini seks, a taigi mi ala. Na ala den sani di a taigi i, ye du en gi en? Ala sani. Di a taigi i, ye du en gi en? Ee, a daarom meke mi taigi en taki miseefi tu, ala sani a mu du gi mi, a taki a ná e du en, a daarom meke mi taki mi anga en ná o meke langa, ya kan feni total, da mi ná e feni total, a ná e wooko. Ok. Dati wani taki gi yu, fa i fii a so wan pisi di a man taigi i taki, fa ye fii te ye du ala sani gi a man, na a man ná e du ala sani gi i, fa ye fii na a pisi na ape, san na a ressenti di i abi? San i taki? San na a ressenti di i abi, fa ye fii? Bika kon taki ye libéré iseefi, ye gi a man ala san a wani, na a man ná e gi i ala sani, fa ye fii? Bon, mi ná e fii tumusi wan fasi fu saide, bika fosi a sani de, fosi mi be vivi a expérience de, mi be gwenti e libi mi switi libi kaba. Ok. Na we go anga langa o. Dati wani taki nownow, ne a man taigi i ala san en ex be e du gi en, dati wani taki ne ye du gi en. Ok. Ma wan dei kon taki yu anga a man e siibi, kon woon, di we siibi. Ne a man taigi i taki, bebe, a neti ya mi deen wan sani. En a sani di mi deen, ne a meke mi, kon taki a meke mi kon, mi deen mi ex, taki mi anga mi ex seks, ne mi kon. Fa yo du? Boi, a sani de di ye taki ya tu, a tyai paati gi mi anga wan man kaba, tu vois. Ee, ye tyai go, we aliki, sisa. Boi, a sani de tu, mi á sa fa fu taigi i, ma a sani de na, ya kan kon taigi a sama san yu anga en e libi a sani de taki ai. A juste wan deen o, a deen a man deen men. Disi na a deen o, den wan dya, na deen a man deen men, tyai go, we aliki. Ok. I sabi fu saide mi e taigi i so, da a leti enke ya kaba feegete en ex. Oh, gi i kon taki a man á kaba feegete en ex, a lobi en ex ete. A á kaba feegete en ex, a wani utiliser i fu feegete en ex, ma a ná e man kaba feegete en. Dus wani ya wani, wan dei namo a o boo go ne en ex baka. Ok, dati wani taki gi wi tide, ala den uman anga den man, dati wani taki fu wan sama taigi i taki a deen en ex tide, ne a fadeka, dati wani taki a dya kaba feegete en ex. San i taki? Dati wani taki gi wi ala wi den uman anga den man tide. Dati wani taki gi yu, a sama a dya, efu i man taigi i, efu i uman taigi i taki tide a deen en ex, so wan sani miti en, a dya kaba feegete en, meke ai denki ete. A á kaba feegete wan kolu seefi. Ok, ma dyonson a iseefi taigi u taki dyonson ya so, a man di be du a sani de gi i, ya man feegete a sani, da kon taki na lobi i lobi a ex ete. No, mi, te mi taki so, taki mi á man feegete, a ná en mi ná man feegete, na a sensation. Oh, ok, taki na a sensation di a ex gi i, ma a sama, ma est-ce que na a ex gi i, yu anga en miti a wan peesi, ne a wani du a seefi sani gi i baka, a taigi i taki wani du a seefi sani di mi be du anga i, di ya e feegete, nownow ne a e aliki u. Est-ce que yo go? No, mi á o go, bika mi abi wan respect fu miseefi, taki te mi anga i paati, u paati, winsi i be e poti mi bun, mi anga i ná o man go moo. Ok. Ok, now we fusutan yu. A lasti question di we kon akisi baka, na kon taki nownow ya so, na seks tapu yu anga a man de. Ya, a man taigi i taki, boi, fa i teke mi ya so, ye teke mi enke a ex fu mi, ye meke mi denki a ex fu mi. Boi, mi á o koli i, mi si enke ofu i booko, plus a seks de, wai seks en go doo, winsi ya kon, mi e opo gwe fu mi. En ai kaba gi mi anga i na ape. Ma kon taki, est-ce que ya o poser a man wan question, san na a idée fi i? Mi ná o poser question bika di i si i e taigi mi so, c'est que i be fanowdu fu mi sexy enke i ex, da a leti enke i wani kon kengi mi kon poti enke i ex. A sani de no kan. Oh, kon taki, ma ya o towe i man, yu anga i man o taki seeka efu san na a idée fi i? Winsi u taki kon, a o taawan bika a denki san de a en ede, a fii san de ne en ede. A ná o man puu en. Ma est-ce que i capable fu towe i man fu di ai denki ex ete? Eeye, mi e towe i. Da i capable fu towe i man fu di ai denki ex ete? Eeye. Ok. Bika wan sama e sikiifi kon taki wan deen na un rêve, c'est un rêve. A ná wan tuutuu sani ai pasa bika efu a man be wani de anga en ex ete, a be o de anga en ex. Dati wani taki nownow, a yu anga en de ape. Na saide yo towe a man seefi, na san mi á e fusutan. Ke mi gi en, wan rêve a wan rêve, toch. Ma a rêve di a man e rêve de, toch, na a tentation de ape kaba, en a man o go du en. Winsi kande tide ya o sabi, ma wan dei yo kon yo sabi a toli. A man o boo go na a ex de baka. Ok. Ok, sisa, ala fasi, wa o holi langa moo. Lobi gi i, pasa wan bun neti. Ok, seefi tu taki. Alikiman fu Radio Wieloetoe, te enke now san u yee ya so, da taki efu wan man de, ala den uman anga den man di abi ex, den ex, u mu yee taki u mu dede o. U mu de a denki moo. Na mi taki, bika san mi yee a sisa ya taki kaba, da taki ex, ex, efu man mu e denki ex, uman mu e denki ex, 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 ex á mu de moo, den ex mu dede komoto ya. Alikiman fu Radio Wieloetoe, we go anga langa, wo meke moiti teke le maximum sama di u man teke, i si taki wa o man teke ala sama tide neti, ma meke moiti fu tyai a denki kon kengi anga wi, sama u man teke, ne wo teke live a ini Radio Wieloetoe. Big up yu anga yu san e teke a moi vibes a ini Radio Wieloetoe, ete wan leisi. Wo teke wan moi poku, wo teke a poku ya so. Big up yu, ete wan leisi, ya, san e teke a vibes ya. Enke chef wa kanga mi. Begi mi fu mi be gude fi yo tanga mi. Eh. Ye gwa ini mi telefon, ye block comment sama enke wisi. Wo tyai en now live a ini radio. Wo teke wan alikiman fu Radio Wieloetoe, na wan en tumisi langa, i si i sabi taki yo fanga yu. Bonsoir. Bonsoir. Sa igi. Alo, taki moo tanga, yu iseefi sabi kaba taki u de live a ini Radio Wi Lutu, san na a idee di i e tyai kon kengi anga wi nownow ya so, sisa? Ok, da taki a eerste question di we akisi yu, est-ce que yu, enke fa i de ya so, ye denki yu ex ete? Non. Ya e denki yu ex moo, no? Ok. Ma saide ya e denki yu ex moo? Na libi a libi bun anga yu, efu a du ala san i be wani, saide meke ya e denki en moo? So, kon taki, san na a idee fi yu? Ben, kon. Taki tanga gi u, taki moo tanga gi u kon yee yu. Fu mi anga i pasi, mi ná e denki en. Ok. Na to we taki di u o de a ini sexualité, no, a be fu akisi den pikin question di e tyai go na a se, bika tide se taki na sexualité extra, to taki extra, den question o tanga pikinso, o go a ini pikinso. To taki o go a ini intimité, to taki fi i wani ya i piki, ma iseefi sa fa fi i piki a moo switi. Ne na a jeu fu a sani. Da taki, est-ce que a abi wan leisi sexe di ya man fegete noiti? A abi wan leisi di ya man fegete? Na san na a leisi de, san man ke a ini a leisi de? Na a façon mi anga a sama be sexe, en fait, c'était tellement bon. Te i taki a façon, gi wi en kon fu sa i taki na so wan fasi ya, na so wan fasi ya. Fu mi fusutan. A be go a mi tene, mi be kon, fosi leisi di mi kon a ini mi libi. Ok, da taki, kon taki na a eerste leisi di i kon a ini i libi. Ok, kon taki te enke now na, ma juste kon taki gi yu na juste na a kon meke a be switi gi yu, no wan taa sani meke a be switi gi yu moo so? Na dati, ma a be go a mi bun, en fait. Te i taki a be go a yu bun, da taki na kon taki a man di anga en de nownow, ná e go a yu bun, efu san na a idee meke ya man fegete? Bika i dyonso taki ya e denki ex, ma a sani de ye denki en taki a eerste man pe ya man fegete en noiti. En fait, Flex, na a sensation. Te i sidon, te i denki taki boy. Son wan fasi, son wan fasi, son wan position sama ape poti na... Na est-ce que, ok, di na i taki ye denki en sams, na fu mi fusutan yu, fu mi fusutan a sani san ye taigi u nownow ya so. Na to taki a abi son leisi, kon taki a man fi yu tyai go a i bun, na ex fi i ye denki. San i taki? A abi son leisi kande a man fi i á go na yu bun, kande, est-ce que ye denki a ex fi yu? Flex, a abi so yu de, a man e gi yu ngen de, e go a i bun, mais fa ne e go a i fii kon, fa a man soki i fii kon, i no, voilà. Na kai a soki dira, kai go. Efu a man seksi i fii kon, i ná man taki a soki switi. Dati taki gi yu. Allez, si ke fa neti taki. Kon taki gi yu, enke fa neti taki somen anga, kon taki somen anga i kon, dati taki a switi gi yu. Ben voilà, efu i ná kon, baala, efu mi ná kon, a ná switi, désolé. Ok. Mais efu na yu wan kon, e gwe a mi ten, ne yu wan kon, baala o. A so u mali. Dati taki. Na yu wan piki. De u wan piki, u wan piki u ta o. Mi e bali seefi fi i opo komoto a mi tapu, bika a fasi fa i e soki mi de, mi si taki mi ná o kon kaba, mi e bali seefi. Ok. Ok, ma dati taki gi yu, ete wan leisi, dati taki enke fa neti taki, dati taki gi yu, somen anga i kon, dati taki ala sani switi gi yu. Ben voilà. Ok. Ok. Na wi e fusutan yu, a pisi pe i wani tyai u go, na wi o tyai i go na a pisi pe i wani u go. Gi yu, nownow ya so. Ne yu man taigi i taki, nownow ya so, fa i e seksi mi ya so, mi e denki mi ex, san yu o du? Baala, a problème o. Mi o akisi fa taki. Mi o akisi, mi o poser a question, fa taki. Efu san? San yu akisi en? Mi o akisi taki fa taki mi, i e denki ex. A fasi, a man taigi i taki, a fasi fa i e seksi, a e meke mi denki mi ex, to. Baala, a problème, mi ná sa fa mi o réagir. Mi ná sa fa mi o réagir, mi ná o koli i, man. Est-ce que yo fii booko, est-ce que yo fii enke a switi gi a man, efu san na a idee? San na den question, san na a question di yo poser iseefi? Mi a ini mi ede, mi o bigin taki, wa boi, ya wan boi, ex, baka, mi question, quoi, mi di a mi sani, quoi, mi ede gi miseefi ya. No man contrôler miseefi. Ok, dati taki gi yu. A switi gi a man, meke a denki ex, efu san, kande te anga, san i e denki, te anga a man e seksi, ne ex a e denki fu fende plaisir, efu san? Est-ce que, gi mi a idee fi i, taki anga i wowtu, ke mi fusutan taki a so wan sani i wani taki. Flex, mi taigi i taki mi ná sa fa mi o, efu so wan sani miti mi, je sais pas, mi ná sa fa mi o réagir. Mi ná man piki a question de, pasa go a wan taa. No, mana, mana, u de a ini a fa den e kai en na question. Efu a man taigi i taki luku, mi á o koli i, nownow ya so, franchement, a fasi fa i e seksi mi ya so, i e seksi mi bun, i e seksi mi bun, i e meke mi denki mi ex. A man taigi i taki i e seksi mi bun, yee. Taki da ex bun moo mi. Ok, di i akisi a man so, ne a man taigi i taki, a ini a tu, ok, a fasi fa i e gi mi en ya so, a so a be e gi mi en, dati wani taki a pisi ya so, i e gi mi en enke fa a be e gi mi en, san yo du? Mi akisi taki wan dei a e go de anga ex baka. Ok, na taki no, fu mi wani anga en, mi o fika anga en, ta. Baala, ná kon taigi mi den sani de. Ma kon taki yu yá o stop a sex, enke fa den taa sama taki yu o stop. Ná kon taigi mi den sani de, kon lei gi wan ini kabe. Oh, ok. Ma a ini a tu, efu we fusutan, dati wani taki u si fu man piki fa a be o gi i du. We wani taki, ma á mu e lei gi wi fa den ke, di a man taigi i a vérité, saide i ati e boon? Baala, mi ati ná e boon, mi á kon taigi, mi á holi sani a ini bee. Dati wani taki, kon taki a man mu taigi i a vérité. Dati wani taki a san i wani ya, dati a man mu taigi i. Efi yo kon taigi mi taki, te, non, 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 a ná o pasa bun, ta. Ok, na we fusutan i, sisa. Ok, dati wani taki bika wá holi langa moo, lobi gi i, pasa wan bun neti. Flex, yá kaba poser mi ala den question, mankeli ete wan. Sowtu question i wani yee di mi á poser, i tyai go. Sowtu question? Mi poser ala den question kaba. Yo, mankeli ete wan question i ná poser mi. Sowtu wan? Gi mi a idee. Oh, ok, i wani yee a question, bika mi si fuu sama e bel, mi wani teke le maximum de sama. Dati taki gi yu? Ok, na a question de i wani yee, efu wan man taigi i taki, ok, yu anga en didon, na a man e deen wan taa uman, na a e kai wan taa uman nen, a te i luku na i si taki a man kon woo, san yo du? En fait, mi, á miti mi a sowtu fasi de. A miti mi wan taa fasi. Kon taki gi yu, est-ce que i deen wan man kaba taki wan man, i go a wan taa man boiti a man fi i, na i kon kaba? Boi, mi, á miti mi ete, ma na taki ná mi a miti, na mi man be miti, en fait. A miti a man fi i? Ehe, en fait, a be deen wan deen, taki a be sex wan meti a ini wan bus. Ma now, en fait, a ini a siibi, nen na mi a sex en réalité, en fait. Na, voilà. Ok. Ma, ok, da efi i man taigi i taki, ei, a neti ya mi deen wan switi deen, ne a meke en kon, ma ná yu, yá be de a ini a deen fu mi, san yo du? Ye waka gi mi. Ok, dati taki forcément a man e waka gi i so, mi Gadu, mi á sabi. Dati taki a man á man deen wan, kon taki a man á man deen wan taa sexy uman, den sani na ape kon taki na a de wan hii taa sani. A forcément taki a e waka gi i. No, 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 no. I no mag. I ede ná e wooko bun fi i kon taigi mi den sani taki ye deen taki ye soki taa meti. No. Ok. Ma den sama taki wan deen e tan wan deen. Même si i ná waka ete, yo go waka gi mi namo. Ok, sisa, ala fasi. U lobi gi i, wá holi i langa moo, pasa wan bun neti. Bye, bye. Alikiman fu Radio Wi Lutu, seefi taki normalement na 22 heures u be holi en doo, ma di na u lati pikinso u tyai en doo moo faawe gi u, alikiman fu Radio Wi Lutu, u teke le maximum sama, wá man teke ala sama, yá mu fii wan fasi efu wá teke i tide, ma u o teke sama u man teke fu tyai a émission ya go faawe. So ma i be denki, i kai bi a bita wa do se. Taki fi a lobi meke famde. Of kande i moo lobi poite. Silence na fu mi, eh. Silence na fu mi, eh. Ganga be man na fu mi, eh. I toki, eh. Baby, when i borok mi bet na fu mi, eh. Mi gi mi lobi ma. Na wá man teke ala sama, dati taki u wani si ala den uman di waka gi den man kaba, u poti wan cœur, efi i waka gi a man fi i kaba, ma ye regretter, poti wan cœur, u si ala den uman di waka gi den man fi den kaba, kon si ya. Na i poti wan cœur. Ala den boi di waka gi den man kaba, u poti wan cœur, ma ye regretter. Te ye regretter, te ye poti a cœur, dati taki i regretter di i waka gi a man fi i, poti wan cœur, u si, kon si. Baby, mon frère. U o teke wan alikiman nownow live a ini Radio Wi Lutu, a foluku fu Radio Wi Lutu. Ala den uman di waka gi den man kaba, ma ye regretter, na i poti wan cœur. Ala den man seefi di waka gi den man kaba, u poti wan cœur na, kon si taki ye. I si san fa na wan game, a wan famii u de ya. Kande a uman fi i ná e luku seefi, i man ná e luku, ma dati taki a sama musu taki a yu anga en de ape nownow. Wi si i be waka gi en, ye regretter, na i poti wan cœur. Ok. Taa go, wi si wi kon luku wi nownow. Live a ini Radio Wi Lutu, fa anga i, sisa? Mi de, mi de, san fu i seefi? A e go, ya foluku fu Radio Wi Lutu de ya so. San e gi? Ya, man. Ok, dati taki nownow ya so fu u mu taigi u, dati taki, ya, ok, wan se, den cœur e kon, poti den cœur. A sama taki, fa den kai en, Papi Shan, ok, taki a teke. A teke, ok, den nen fu taanga teke, ok. A taki a waka gi a man, ma a e regretter, so de ya. So ná feegete, Mama Michelle taigi u taki efu a man fu u ná e poti blok ijs a ini u sani, dati taki wá kaba sabi san fu sex. A leli u wan sani taki a man mu e tuusu ijs go a ini anda. Mama Michelle taigi u taki a man mu e poti ijs go anda o. Pawdudu, dati taki u si taki ye regretter i waka gi a man fi i, efu na wan uman i waka gi en, ma ye regretter. Den taigi u taki den mu e poti ijs go anda o, efu den á e poti ijs go anda, dati taki wi á sabi ala sani. Ok, dati taki, est-ce que i waka gi a man fi i kaba? Mi? Ehe. A ná fu wan fasi mi á o lei, kande sama o taki mi e pee saint, ma noiti mi du en. Noiti i waka gi man ete, no? Noiti. Noiti i bosi wan taa man? Fu te i si mi anga en kon paati, a noiti. Ma est-ce que i e regretter taki di i anga en paati i be sa waka gi en? Fu dati, fa a fasi fa mi anga en paati, a moo betee mi be waka gi en teke man te mi á poi moo. Dati taki san i e taki nownow ya, Sisi Lova, big up iseefi. Dati taki nownow ya so, i e taki, a fasi fa i anga en paati, a moo betee i be waka gi en. Ya, a moo betee mi be waka gi en, da mi be teke man dyow, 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 da mi be tan fu mi so. Dati taki, a sensi sani de be e pasa a ini i ede, efu a di i anga en paati fosi a pasa a ini i ede? A di mi anga en paati, bika mi wani wan ati sani anga en tu, fa a be fii. Mama ke, wan si, baka te ne mi taki na, di mi be o waka gi en so, a be o fii en, bika mi wan be o taki, mi wan be o tyai en taki, a be tyai so, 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 ma mi taki mi wan ati sani anga en taki, luku fa i be e si mi so. Mi waka gi i boi, mi teke man ede tapu, mi teke i mati. O, a so i be wani taigi en, dati taki, kon taki fa a ati, a ati. Ma non, non, ok, ma est-ce que a denki e kon a ini i taki fi i go nai wan mati fi en? Boi, mi á si mati fi en di mi be sa nai ye, bika. Ma fi i si wan mati fi en, est-ce que i sa go nai wan mati fi en fu a mu ati en? Enke fu a mu ati en nownow de? Boi, ne mi si wan mati fi en di kan, i sabi tok, di kan pasa mi sa gwe. Soso fu a ati a man. Soso fu a ati en. Bika san a du anga mi a ati mi. Papa kete mi mma leli mi taki du anga du a ná wisi. Ok. Ok, no, we fusutan i. Ma dati taki nownow ya so live a ini Radio Wieloetoe, dati taki nownow ya so. Ok, gi yu, san na a moo ati sani di i si enke taki i du anga wan man, efu wan man du anga i? A moo ati sani di wan man du anga mi, ne na a sani de na taki, i oli iseefi gi a man te fu di i lobi a sama, i oli iseefi tyai oli gi a sama. Na a sama baka, a sama na i oli na a level di i mu de, da i poti moo, moo, moo doti seefi. Da a e permettre enseefi fu go a doo fu go gi taa uman, be da i de na ape, de na ape e lagi iseefi ya, ma i fusutan to. Da a man na a moo ati sani de di wan man kan du anga i. Te i oli iseefi gi a man baka. Bika di yo waka gi a man to, mi feni taki di yo waka gi a man to, pisi fa na fa a sani di a man du anga i to, iseefi o feni taki, eeye, pisi fa na fa a man du a sani de anga mi, mi si taki di mi anga en be de, mi be du en anga en tu. Meke a fii. Dati taki no, na so fu bun fu sai, ye taigi ala den uman taki, di e fii enke den man wani towe den, den mu waka gi a man, no, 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 den meke man fii di a o towe fu a ati a taki, fu tan taki mi o waka gi. Nai sende sama, ye, nai sende sama. Ma efu yu anga a man de, ne i si taki san de, a man e du ati sani anga i, i si taki a man bigi kengi anga i, yo luku taki, ei, efu a i se a problème de. Da yo bigi suku a sani fu luku efu a i se a problème de. Ma di yo si taki a problème nai kon fu yu, na a man e du ati sani anga i namo, da yo suku wan bun ati sani fu du anga a man tu to. Meke a man fii tu taki yu seefi tu a libisama, ati i abi. Ok, c'est ça. Non, we fusutan a modèle fi i. Kon a koli u seefi. Ok, c'est ça. Non, we fusutan a modèle fi i. Ma dati taki, a taa question di mi wani poser fu a á mu langa sani tumisi, bika fu sama e bel wi, dati taki, gi yu, est-ce que i abi wan ex fi i di ye denki di ya e feegete noiti? Efu mi taki mi abi wan ex di mi no kan feegete noiti. Boi, u kan taki en so ye, ma u kan taki en so ye, u kan taki en so. Kon taki i abi wan ex di ya e feegete noiti, kande te a man fi i du wan sani anga i di ye denki taki, boi, boi, a ex fu mi de. No, ma nownow de mi anga a man paati. Ma est-ce que, ok, ma di i anga a be paati, est-ce que i abi wan ex di ye denki taki, te i anga a man be kwali, kande u be kwali, no, fa den kan, na ye denki a ex yu? Ye, na ole, na ala uman pikin o taigi wan sani fu ala uman pikin toku, winsi a o taigi, winsi a ná o taigi, ma a abi sowan di o bel kon di o taki, den ná o taki anga san mi e taki, ma mi a uman pikin mi o taigi en. Ok, dati o taki, wakiti, wakiti, ke mi bali a nyunsu. Dati o taki, gi wi, weki u baa, san di a uman pikin, ala uman pikin di ná wani taki tide, di na a tuu yo taki, taigi u a tuu di den ná wani yee, di den wani. Ke mi taigi. Abi wan uman pikin toku, noiti a o taki en, kande a o taki. Mi abi wan manenge toku, kon taki a si so wan manenge a si taki toku. Da winsi a lobi a man fi a lobi toku, da wan manenge kon, ne a poolo gi en gawgaw ofu taigi en wan switi sani di a wani yee. A uman o fii bun, i fusutan, mi a ná o taigi a man taki ye, di sa o meke enke a sani, ma mi a uman pikin, mi sa san mi e taki, a uman o fii bun, i fusutan. Ma a abi sowan den ná o taki en. Ok, ma kon a koli u seefi, den ná o taki en. Dati o taki, kon taki gi yu, fi i mu taigi, fu u mu fusutan san ye taki, ala den uman ya so, den abi den ex di den kete. A ná forcément taki a wan ex, i fusutan. Ma kon taki a abi sowan, a abi sowan, boi, luku, a abi sowan na wan coup d'un soir. Ma a abi wan ex, kon taki a abi wan ex di i no man feegete. Noiti a abi wan ex di i no man feegete. Kande a man di yu anga en be e libi ya so, kande a ex ya be e libi so anga i, kande a be e libi moo switi, ma kande kon taki a wan lawlaw sani meke taki u paati, ne i kon de anga a man fi i ya. Mi ná e taki taki a man di yu anga en de, a libi di yu anga a man abi de no bun. Taki a wan di i be abi de moo meilleur. Ma kande i be abi wan sani di a man fi i actuellement e du anga yu, di a ex i no be o permettre fu du anga yu. Ok. Di e meke taki, kon taki na a sani de e meke yu, a ex fi i ya man feegete en noiti, bika kande a man, yu anga en paati wan fasi, yu á be mu paati, na a ex ya man feegete en. Ma est-ce que a ex te, ya man, oui, a ná taki yo paati anga a sama, taki yo go e denki a sama ala dei. Kon taki kande i du wan sani anga a man fi i actuellement. Da ya tiki kai na a se de taki, ei, a mi anga mi ex a so u be e du a sani ya o. Kande u du a seefi sani, ma a fasi fa u du en, a ná be a seefi, kande a fasi fa i be du anga yu ex, a be moo bun, i fusutan? Kande a ná taki a be moo bun, a be moo, kon, i fusutan san mi wani taki to. Donc, i no man taki a ex ya so ye feegete en. Na kon taki, no, a wan Fu den ex, no wan fu den ex u sa feegete. Na kon taki son leisi, ke fa u poti a teme ya so, na kon taki na gi yu, a wan tuu sani taki, a abi son leisi kande yu anga a man fi i e sex, pe i e denki yu ex. A ná forcément, a ná forcément, i sabi, ma mi o taigi i wan sani. I si, efi ex, kon taki, efi ex, den sabi soki. Da a man di i e de ya nownow de, a sabi fa fu naki, bika poku fu kaba taki, naki gogo no wani taki i sabi koti. I fusutan? Donc, te i denki a sani bun, dati wani taki ke, son leisi tok, a man fi i di i de ya, kande a sabi fa fu boi bun fasi. Ma kande a ex fi i de bun. I fusutan? Oh, na kon taki, na a pisi de i sa e denki a ex fi i. Na a pisi de i kan denki a ex fi i. Kande i ná o taki taki i wani daai go anga en baka. Ne i taki son leisi tok, a abi wan son leisi wan fi i. Taki a uman e kaasi tok, a uman e kaasi tok, taki a man taki anga mofu namo, a man e taki, a man fi en e taki anga en tok. Da ai nati, i fusutan, o so kande a uman kande namo kaasi, pikin wan pikin, da a uman e nati kaba, i fusutan. Ma a pisi ten de, da di yo go de na ape tok, da kande da yo taki, ei, mi a man fu mi a no man nai mi enke fa a ex fi mi be nai mi, be kisi wan fasi, i fusutan tok. A pisi ten di i be, ne mi e taigi i, da na juste, a ná taki na libi di i be abi fosi ne i be wani baka. Ya wan pikin, abi pikin pikin sani, wan pikin sani di o meke taki kande yo denki i ex baka, i fusutan. Dati wani taki, ala dei te i be de anga i man, da ai ex i wani, ye du so, ai ex i wani, ye du so, ai ex i wani, i fusutan. A ná ala, bika ala den ex, a ná taki bika yo go de anga wan sama di i á lobi. Ala den ex abi wan sani a ini namo, bika ná soso mauvais moment u be e pasa. Bika enke a man fi i ya so kan, kande mi ná o taki a o toon i, ma kande a sa toon, a da a man di i anga en be libi, di i libi fu te u dede, a kande a man di i anga en o paati, kande tamaa a taawan. Da a pisi ten di u be lobi ya, u á be abi soso mauvais moment, u abi bon moment tu. Da den bon moment fu a pisi ten fu den ex de, kande son leisi ye denki en. Bika te uman pikin e gi toli tok, uman pikin, mi o taki, boi, mati mi be de anga wan boi tok. Mati be de anga sowan sama. Sowan sama. Ouais, non, te uman, voilà, i fusutan tok, te uman pikin e gi toli, manengee ná o de na ape fu yee fa uman pikin e gi toli. Oh, da kon taki ala den di sikiifi taki den ná e denki ex, na ape a lei den e lei fu mu fusutan. San a taki? Ala den wan di e sikiifi taki den ná e denki ex, na ape a soso lei den o lei. Mi feni taki a lei den e lei, bika yu ex, ala dei yo denki en namo. A ná taki ala dei yo denki en namo, taki a abi wan sani namo di yo de yo denki en namo. Kande a fosi amour fi i tok, yo taki boi, a boi ya so be de mi fosi amour. Da a boi ya mi no man, mi no kan feegete en, i fusutan tok. I fusutan, a abi sowan di o feegete, dati wani taki di i feegete a sama tok. Da a ná taki na be yo feegete en fu di a i fosi amour. Dati wani taki a lobi di i be abi gi en no be taanga so. A ná taki yo abi lobi gi a sama de ete, ma a fosi tok, na fosi amour fi i. Wisi i si en, yo sabi taki, ei, a sama ya so, a be mi fosi amour, i fusutan, bika a fosi lobi ala ten e taanga moo den bakawan. Donc, a koli useefi. Ok. Ok, sisa. Na kon taki gi yu, ne yu anga yu, i seefi taki ne, kon taki ne yu anga yu man e sex. Ya taigi taki, boi, san i e sex mi, i e sex mi enke mi ex, san yo du? Boi, a wan boi be taigi mi a sani de, ne a sani de fika a ini mi ede ini, bika di mi kisi a video di i be e taki. Ne mi akisi mi boi Franka taki de, ne a taigi mi taki a dei di a uman ya kisi a sani de, ai go da ai teke a ex fi en, da ai soki en neen fesi enke fa a mu soki, da a o go da a o taigi en taki no, da ai kon soki mi a seefi fasi. Oh, d'accord. I fusutan sani? Taigi mi fu mi fusutan, mi á fusutan san i wani taki. Taki, ná kai soki, ná kai soki, kai sex. Tyai go. Bueno, da a sani na taki efu yu anga a man didon, da yo taigi a man taki, ei, a fasi fa ye gwe a mi ya, ye meke mi denki mi ex. I fusutan? Dati wani taki ke, a fasi kan, kon taki, efu a ná fosi taa uman taigi i a sani, dati wani taki ke, den taa leisi di i be e go ne, a kowownu be kowownu, i fusutan? Ne a leisi ya di i sex en, ne i sex en enke fa en ex be e sex en. Ok. Da now, da di a o denki so, da a fasi fa a point de vue di a taigi i na taki, di a o soki en so, da now, da di yu feni taki mi sex yu enke fa i ex be e sex yu, da now yu mu sex mi enke fa mi ex be e sex mi. I fusutan? Dati wani taki da a o go teke a ex en, da en anga en ex o didon, da now da a o soi yu fa, now, i mu sex en enke fa en ex e sex en. Voilà, fa taki. Ne mi denki a toli go kon ne, denki a toli go kon ne, taki den, a sani de taki wisi fa na fa a o hati a sama. A o hati a sama fu taigi en so, wisi a be taigi en taki na wan sani taki i be e denki, ma a o hati a sama. Ok, kon taki gi a o hati sama. Est-ce que a o hati fi i te enke fi i mu towe a man fi i? Efu san? A o hati i te enke yu kon taki i mu towe i man? Boi, a ná taki a o hati mi fu towe mi man, ma a o hati mi ye. Na wan sani mi e koli anga i gaw, e mi e dyalusu hebi. Ok, sisa. Ok, ala fasi u ná o holi i tumisi langa moo, u lobi gi i pasa wan bun neti. Ok, u seefi. Ok, alikiman fu Radio Wi Lutu, u seefi si taki nownow a so we tyai na a ten fu 23 heures, anda i si taki a yu seefi kon koosube, da u taki u o meke moiti teke wan fu den baala fu u, den kai en nen a tide te, na u o teke Fresco gi den sama. Alikiman fu Radio Wi Lutu, live a ini Radio Wi Lutu, Fresco we go teke live, den sama taki den á gi i fi yu, den wani yee i siten, live a ini Radio Wi Lutu, kon yee san Fresco o taigi u tide live. Da u taki gi yu, da u taki u yee kaba, u den baala, da u taki efi i be denki taki uman be e feegete en ex, a lei yo lei. A sa e taigi yu taki noiti den e feegete den ex. Fresco, live a ini Radio Wi Lutu, fa anga yu, baala? Flex, san mi taigi i? Yeah. O fa anga yu, baala? Ya, i na sani mi e kulu tu. No, den sama be á gi i fi yu, u taki ok, da u o teke den sama, u o meke sama de, u o meke den sama a plaisir ya. Big up Radio Wi Lutu, big up Radio sama. Flex, san i denki, no? Mi a den man di den ex ná e feegete, a den man di mi á wani de tu ya. Yo, kon taki i á wani ex feegete i? No tu. Ma est-ce que i e feegete den ex fi i? Oui, oh, c'est une question, oui, Flex. Ok, te i taki nownow ya so fu mi fusutan i. Te i taki nownow ya, Flex, kon taki yu a den man di ex ná e feegete. Da u taki, da kon taki gi yu, yu anga i ex, u e gi toli ete efu san na a idei fi yu taki a ná e feegete yu. En san yu e du anga den ex meke den ná e feegete yu? Yes, san mi taki, poti a sani enke fa i wani kaba, mi taigi i taki. Mi na den man di den ex ná e feegete, a den man de mi e wani de. Kon taki yu na den man di, yu wani de den man di ex ná e feegete. We no be a den man de lucky tu, man. Ok, ma i si enke den ex fi i feegete i? Den musu feegete mi. O, i taki a den man de i wani de. Na est-ce que i si enke den feegete i efu den á feegete i? We no be a den feegete mi. Ma da u taki gi yu, est-ce que a bun wisi wan kodo ex di á feegete noiti? No, no, te enke now. Te enke now, da kon taki, mi denki, no, a du a sani anga mi, mi á mu feegete ete. O, kon taki ala den ex fi i i feegete, den taki den existe. Mi ná e feegete taki den existe. Di a mi ede, den taki son wan sama a wan ex. Kon taki son wan sama, kon taki a ná bun, wan sani di exceptionnel di mi e taki, ye, no, a enke sani, i fusutan, no? Kon taki, te i taki yu e feegete, fu mi fusutan a idei san i wani tyai kon gi wi. Kon taki san na a feegete di yu e feegete, est-ce que den du wan sani anga i di marqué yu di noiti wan taa uman du anga i? Ma no, mi e taigi i taki, be na fu mi á mu feegete wan ex fu mi, da a mu du wan sani anga mi di marqué mi. No, taa uman, ma no, kon taki, ma no wan ex fi i á du wan sani anga i? Ya, mi á miti dati ete. Ok, ala fasi. Bika nownow ya so na, i si, sa kaba wan uman taigi yu kaba taki, a abi den uman, no wan fu den uman ya mu kon lei ya so, no wan fu den ná e feegete den ex. Na no wan fu den uman ná e feegete den ex. Ne yu anga yu uman didon wan dei. Da den á feegete. Taa go tu. Taki ne yu anga yu uman didon wan dei. A di u weki, ne a taigi i taki boi, bebe, mi deen wan switi deen tide. A direct mi nati, ma i á be de a ini a deen. San i o du? Ná be de a ini a deen. A taki a deen wan switi deen, ma a direct a nati, a direct a kon, ma i á be de a ini. Ná ala sama e de a ini a deen, ne en se kande. Mi á be meke, de a ini a deen, mi á o de a ini. Kon taki yu, i á o denki no wan sani. No. Ma ok, ne a taigi i taki boi, bebe, mi deen wan deen, a deen di mi deen ya tu. Noiti mi á be si i so, noiti mi á be denki taki mi sa fii so wan fasi, sa i leki mi tu. A deen de á bun. I si, den anga bun wan seefi seefi. Efu na leki, a deen á bun, Flexi. Mi sabi a deen á bun. Mi sabi a deen á bun. A deen de de imo. A deen de de imo, a de de. Den mumu sani. Sowtu leki sani i o kon deen ya? Kon taki. Kon taki, da a taki, no, da fu mi fusutan i, a e wani contrôler a deen fu a sama gi en. A sama di deen mi e sani, a taki boi bebe, mi á o koli i, a deen di mi deen na ape tu. Noiti mi á be si i so, en mi hoop taki a deen fu mi de o kon. Na den sowtu model deen fi i kon anga a deen ya direct, mi e taigi i taki na a deen tide a be de o. A denki fi i di i bigin e koli taki a deen ya, deen de i lei kaba. Kon taki gi yu, i á e poti en na a deen, taki a wan sani di a wani, no, no, na ape. So yu de a kon lei gi i taki a deen, no. A wani i leki en tu. Wala kide. Den mei si wan kofu aliki di i de, anga aliki san fu de ya. Na, oke. Na u e go na a taa niveau baka. Ne yu uman taigi i taki, oke, no, no, a so boi. Neti ya mi á o koli i bebe, i sabi taki mi anga i na ala sowtu toli u e gi. Mi deen taki, mi á sabi san ya e kon a ini mi ede so, mi deen taki mi anga mi ex. U miti baka, ne u teke useefi te, mi á sabi meke a deen ya e kon a ini mi ede, franchement, mi e perturbé, mi á sabi san mi ex du anga mi. San i o du? Ná fusutan i, Flex, mi á yee so bun. Yu uman, a uman fi i kon a ini, a taki franchement bebe mi á o koli i. Mi deen wan deen a neti ya, i sabi, deen be bizarre. Mi deen taki, mi anga mi ex, san u teke useefi te, mi á sabi san e meke a e kon a ini mi ede, wan feegete enseefi a e kon a ini mi ede, mi á sabi enke a du wan sani anga mi. Anga en ex. Anga en ex namo teke denseefi so. O bigin bali, yu wani taki na ala deen yu e kon e taigi mi. Na ala deen yu e kon e taigi mi, ala wan pikin deen di i deen e kon taigi mi taki yu anga ex teke seefi, ne a mi, a mi i si fu kon taigi, no deen taki mi teke mi ex, den no kon taigi. Ma yu anga a sama e gi ala toli tu, na toli u e gi no. Na ape a leli fu a sani de, di de. Den sama e taki na ala toli we gi. Noiti a sama ná o kon taigi man taki eeye na so a ex e dongo en poti enke fa go gi a toli. A ná o gi a toli. Da kon so da i kon taigi mi taki eeye ex kwe kon. Na wan sabi anga ex sani. Oke, kon taki gi yu, ya wan ye. Ma est-ce que, oke, dati taki na a seefi question yu be poser, Neti, est-ce que gi yu, i sabi san yu uman lobi a ini sex anga san a lobi? Flexi. A leti enke a yu uman lobi. Mi si enke ala yuu wooko, a wan nyun sani. Kon taki gi yu, yu anga en ná e gi a toli, na go ye go, na action ye pasa directement. Mi ná kon sani, na a sani de mi de. Wakiti, san i taki? Mi kon sani na a sani de mi de, fi i kon, c'est bien. Kon taki, so mi anga a uman kon gi, a bun gi kaba, ya wani sabi san a lobi anga san a lobi. Ya de mi e si a ná e lobi no wan taa sani, Flexi, moo leki sani, na wan kodo sani di den lobi de ape. Dati taki, kon taki. Fu na leki tu, a ná no wan taa sani. Kon taki, yu anga uman, wá e gi toli fosi, sabi san a lobi, den sani na ape, te anga u sidon gi toli san a lobi, anga san a lobi, den sani na ape. Non, sex, a ini a sex. A abi sani di yo taki vite fait. Ná wá o kon sidon teke bangi fu poko i taki sex sani, san u lobi a ini sex. Den ande na kon na u sidon na ape i gi wan toli, u gwe na a sani da gaw gaw fu kaa taki den baka. A ná sani di yo teke bangi poti sidon i gi toli, Flexi, mais quand même. Voilà, den sama taki a so, den tapu se bo ya u gun, wá sabi a, wá de a ini a système ya anga neti u gun. Meke wan, Flexi, meke wan meid bel kon tide tu. Da a taigi i san na a sani di a ini sex di den wani i du gi den. À part den seefi banal sani di den e du. Yo taki leki. Ma, oke, ma Fresco, oke, ma Fresco, dati taki, a pisi a question ya. Bika Neti seefi na a seefi sani taki, anga en meid, den ná e sidon gi toli den sani na ape. Te u taki wá e sidon gi toli, ke u fusutan taki, san na a idee te u taki wá e sidon gi toli fu mu fusutan moo bun. San na a toli di wá e sidon gi, te u taki wá e sidon gi toli. Ya e sidon na yu anga yu uman, u gi toli taki, oke, so wan sani, na so den sani na ape, san na a idee, kande a so i lobi den sani de. Flexi, a ini san ye taki ya, bika a ini sex we taki. A ini sex sani we taki, taman ne mi e taigi i taki ya. Wan, a ini sex sani we taki ete. We no, a ná sani di yo kon sidon i taki, eeye. Kande a abi sondee, kande yo taigi en taki, a sama so, kande u taki u tu man taki so wan sani u du, so wan sani ye fu saba. U taki a sani de gaw gaw kaba anga a sani de, ma taki, eeye, wo kon sidon i gi toli fu sex, enke na wan projet. Mi á si enke den sani de e du ya. Oke. Kande a abi sama di e du en. Ma kon taki gi wi, ya e si enke wan sani di e du. Sani tu a sani na wan sani di important gi mi seefi. Oke, mi baala. Oke, alikiman fu Radio Wi Lutu, we gwe ete lasti question, Fresco. Dati taki, nonon, ne efi yu anga yu uman e sex. A tu e sex. Na a taigi i taki, we, ye, pe i gi mi ya, ya lobi en, ya so a ex fu mi be gi mi en. San i taki, Flexi? A taki pe yu anga en e sex. Na pe u e sex na ape. Ya ai taigi i taki, eeye, eeye, bebe, pe i gi mi ya, ya lobi en. A so a ex fu mi be gi mi en, eeye, ya lobi en. Jesus. San yo du? San a taki dia? San a taki no? A taki, eeye, pe i gi mi ya, ya lobi en. Eeye, a so a ex fu mi be e gi mi en. A misi, a misi. Pe yu ta. Sa ye si te misi to. So tu ex be e gi en. Ma na so, i si taki te a sani e switi, te ai switi, a switi, ai switi. Ne a taki, eeye, pe i gi mi ya, a so mi lobi en, a so a ex fu mi be e gi mi en. Gi mi en. A so ki, no, no, ya teke tapu bia, DJ, biibi mi. Fu san ya tapu? A ex di be e gi en, enke fa mi e gi en de to. A tapu kaba. Te a kon taigi mi taki ai ex. Mi á e go moo. Ya e go moo, kon taki atiboon. Atiboon to wan. Aki e law, san na a sani di Ma bakaten san yu du, est-ce que yu, san na bakaten, san na a question di yu poser en? Mi a tien san i di seefi. Ai problème. Ok. A ex taki fi i di e kon taki anga mi, ai ex, mi ai ex. Ma a tina o bon taki à tel point taki, kon taki yu fika yu man den sani ape. Ole fu i, mi de, i denki ex so flexible. En plus, te we seks so baala, ne i denki ex na ape. Mi après bakaten, na mi koli, na sa fa a toli ya o kon kaba, kande a tyai u tyai gaan peesi. Fa u waka, ye denki ex na ape, kande na i de, ye denki ex, man. Na ape mi e go a i de namo, na i de, ye de, i denki a ex a u de. Kon taki gi yu, na ala dei i de ex. Na ala dei ye denki en. I denki na pe we seks de wawan. No? Ya, normal to. Ok. Ok, mi baala, ala fasi wan holi langa moo fresco. Ai, Flexi, i akisi den sama fu den leki a kaka pasi ete na den wani. Ma poser a question, no, baala, u yee kaba. U taki, lobi gi mi baala. Big up. U taki. Ok, alikiman fu Radio Wi Lutu, u o teke wan lasiti sama live a ini Radio Wi Lutu, na i si san u o taki, yu seefi kon gwe, nownow u de 23 heures, normalement na 22 heures u be mu kaba. U o teke wan lasiti sama a ini Radio Wi Lutu, kon yee san a o taigi u, bakaten na u o kaba a émission ya so. Alikiman fu Radio Wi Lutu, na so u de ya so, kon anga poku ya so, te u kaba anga poku ya, gi u, kon u teke wan lasiti. o fa mi e hari, hari. A konga ya yu be gi mi tu. Save me. Monta kon san san ye dai. Wi si we meke lobi ai denki mi pai. Ai fo we bigi e taigi mi taki a sai. Yo mache langa i konstan mache kwai. Efu a di be wani ne i be piki mi dai kon taigi mi faya. Ai woko so. Wi si mi kai yu fu kon sati e taigi mi taki na i woko so. Ete wan leisi, dati o taki mi akisi wan question, alikiman fu Radio Wi Lutu. Est-ce que yu enke wan uman, i sa de anga wan man, ma ya heureuse ma i de anga en fu di i lobi en ede? Est-ce que yu enke wan man, i sa de anga wan uman, i de anga en ma ya heureux ma i de anga en fu di i lobi en ede? Est-ce que lobi sa meke i de anga wan man, ma ya heureuse a ini i libi, ya heureux a ini i libi, ya e fii bun a ini i libi, ma i de anga wan man ape? Alikiman fu Radio Wi Lutu, u e teke wan alikiman, on fa anga yu, bonsoir. Bonsoir. On fa anga yu, sa? Mi de moi, on fa anga yu? Ai go saafi-saafi, man. Ya. Ok, dati o taki, i si taki u de live a ini a sexualité programme, dati o taki tide u de na ex sani ya. Dati o taki gi yu, est-ce que a abi wan ex di ya man feegete noiti? Je vais pas dire, ya, abi wan. A abi wan ex di ya man feegete noiti. Dati o taki gi u tide, san a ex de du anga yu di meke ya man feegete noiti? En gros, en fait, anga ala libi u mu taki, en fait, genre, a leti enke yu anga a sama abi wan sowtu connexion, en fait, wan sowtu alchimie. Donc, en gros, ben, ya man expliquer anga mots, tu vois. Ok, kon taki gi yu, nownow a so, a taanga gi yu fu expliquer, bika kon taki gi yu, a ex di ya man feegete noiti na ape, dati o taki na noiti, winsi i libi anga omen man, dati o taki ya man feegete, a abi wan sama di noiti ya man feegete, ma. Après, mi á libi anga omen man, tu vois, déjà pour pas des cas, mais en fait, mi de anga sama kaba, bika mi anga en, pour l'instant, on n'est plus ensemble, mais a tuu taki, ye. Ya man feegete en. Ouais, a wan sama di ya man feegete en. Par rapport, et en fait, meke ben na mi á e man lancer miseefi a ini taa relation, a ini kande mi bigin. Je laisse tomber parce que den taa wan de, tu vois, je trouve pas. Kon taki den ná e doo a niveau fu a ex fi i na ape. A te i taki niveau, ye bedoel anga performance den sani ya. Ma justement, ne na a question di be kon baka, san du anga i meke ye fika ya man de anga taa man, kon fusutan. Mais en fait, a sani tu, a ná seks namo, Flexi, c'est pas que ça. En fait, a wan tout, c'est un tout, en fait, meke kande meke i si na i feegete a sama. A ná seks namo, tu vois, a wan tout. Ma ne meke mi e taki, ben, ya man poti mots exactement na san a sama e meke i fii, tu vois. Ma tide, ma na u go na a taa question, na seefi, kon taki a seefi question mi daai kon poser baka. Est-ce que yu, a ex fi i de, a abi wan sani, u si na a ex fi i de, a abi wan dei sex di ya man feegete noiti a ini i libi? No, mi taki, hey. A abi wan... A ná taki wan dei, bika a sani ya ná wan dei sex, na ala ten yu anga wan sama de, en fait, na... No, ma wan dei di marqué yu, di i si taki a dei ya so, disi ya be waka moo ala den taa dei, di kon te enke doo ya man feegete en. Yo, ala den dei be bun, boi, Flexi. Ma oke, dati wani taki na nownow so fu akisi a question taki, san be pasa na a dei de, meke, oke, a dei, bika u sa taki i abi a dei de, ma ya wani taigi u, dati wani taki wan nownow so i wani moo ya taki, ma san be pasa na a dei de, meke tide ya man feegete a dei de, san be pasa? Plusieurs trucs, en fait. Ala san be pasa, fu u taki, oke, mi á o go a ini tumisi... No, ma gi u wan pikin détail fu u mofu san i si taki a ini a game u de, a foluku u de, a wan pikin famii u de. San be pasa so? A déjà, mi sa taki a i kande a ini a fa den e kai, o denki leki leki sani ya, ya pasa, en fait. Non, mais mi á e denki den sani de fo, mi á e denki, a uman pikin e denki den sani, a uman pikin ala ten e tyai, a leki sani na wan dei. En fait, en gros, en fait, na so fasi fa a sama e poti en, en fait, a leti enke, genre, juste, en fait, na a sani mi e taki, mi e suku fu expliquer, fu kande suku a mot exact, en fait, fu kande taki a sani, fu kande expliquer fu saide meke kande mi e fii so, tu vois, et c'est ná mi wawan e fii so, bika enseefi tu, tu vois, en fait, en gros, i anga a sama e de a ini wan sowtu wan connexion. Feeling, et il y a une connexion, en fait, tu peux pas vraiment l'expliquer, mais en fait, na a so a de, en fait. Ouais. Oke. Ma we gwe anga langa ete anga den taa question. Dati wani taki nownow ya so fu u mu fusutan, a abi a ex de di i á man feegete. Donc, est-ce que son leisi ai miti yu kande yu anga a man fi i de anga en de, efu yu abi fu, te i e sex kande yu e denki a ex fi i de? Non, mi á e kai en, saide... Non, yu á e kai en, ná kai yu e kai en, yu e denki en. Ouais, ça peut arriver. Tata, kon taki, ai miti taki yu anga a man e sex, ne yu e denki a ex fi yu. Ça peut arriver, mais a o koli déjà à la base, en fait, mi á wani meke fu mi sa taki, en fait, en gros, si tu me mets pas bien au lit, en fait, mi wani taki, mi á man go langa anga yu, en fait. Dati wani taki nownow ya so fu u mu fusutan san i sa e taigi u, dati wani taki ala den uman te a man anga den, fu a man de anga den, den... No, ná dati mi taki nownow de. Dati ya taki. Ná dati mi taki, mi á taki, san u mu fusutan, en gros, den sama di e aliki den mu fusutan exactement san mi e taki, en fait. Ná dati ya taki nownow de, dati... No, oke, oke, wa, dati ya taki fi. Ma ye taigi u taki, a abi son leisi te yu anga a man e sex, ye si taki a man ná e poti i bun, na a ex i e denki, fa a ex be e sex i. Non, non forcément taki na en mi e denki, tu vois. A leti enke, en gros, mi e taigi yu wan sani, somen fu den meisje ya so den e sex anga man, en fait, ma den á sa san wan man poti i bun vraiment. Oke, na ape u be wani go, taigi fi u, right, taigi u baa, tide u wani sabi, u de ya fu leli anga u, se taigi u. Taigi u san wan man poti i bun. Te i taki wan man poti i bun a ini sex, san na en? Taigi u kon aliki. Poti i bun vraiment. Il y a un tout, en fait. Déjà, te yu anga wan sama o sex, en fait, a ná kon go da i didon pii futu gi a man da a go da a kaba. Somen enke fa somen fu den boi ya so na, somen fu den na kon den e wani, alors que non, c'est pas ça, en fait. Enke Niti anga Fresco, den man taki na kon fanowdu den abi. A ná kon i mu abi fanowdu, déjà, un, i mu prendre connaissance fu a partenaire fi i, a sama di yu anga en e didon, taki en mu kon tu. Yu seefi enke man tu, a sama seefi tu, a ini en ede ini, a mu poti i bun fi yu kon tu, ma yu á abi, yu e fusutan san mi wani taki, en fait. U fusutan. Bika nownow ya so ye expliquer, somen fu den meisje á sa san na sex, Thiago. Ouais, en gros, da u tu man, en fait, da a leti enke, genre, a moment di u kon, ma déjà, à la base, efu man kan denki fu man, a ini en ede ini na soso kon yu e denki fu kon. Ya e poti en bun kaba, ya o poti a sama en face fi i bun. Ça, c'est sûr et certain, na kon taki efu a man e denki taki na yu. En gros, te i e sex anga wan sama tu, i mu e go ne en fu a sama en face fi i mu e teke plaisir, en fait. Correct. Da efu a sama abi plaisir, a seiki taki a o rendre i en baka, en fait. Ye fusutan san mi wani taki. Efi ye gi a sama switi, a o gi i switi baka, na dati automatiquement, efu ai fii switi, en fait, a o poti i bun. Ma efi ye go à la base, da i taki, non, mi e go fu mi dati fi i kon, da a kaba. Non, ça va pas. Mi ná o switi, a ná o switi gi mi seefi, enke man. Oke, ma nownow ya so fu u mu fusutan san i taki switi fu te wan man e go a yu. San na switi fu te wan man e go a yu? Ye, fa? Boy Flexi, switi te wan man e go a yu tu. Want enke uman tu, somen uman pikin e go a man ya so, den á sa kon, et c'est la vérité. Taigi wi, u wani sabi tide. Wan sa umanpikin, somen man á sa fa fu meke wan uman kon, ma switi fu soki tan gi wan umanpikin na te a man e meke i kon omen leisi a ini a neti ini de, omen leisi, a ná wan kodo leisi wawan. Oh, na kon taki, omen leisi na kon taki, weti, na kon taki, a switi na ape a wan, ne na switi fu sex en fait. Na kon taki, enke fa Niti anga Fresco taki, na a kon den abi fanowdu te, ne kon taki ne i go a wan man, ne a meke i kon wan leisi, kon taki a man meke i fii switi fu sex en fait. Mi, a sex de, c'est rien du tout, c'est patate pour rien du tout, non, c'est mort en fait. Dati de a ná switi, mi á fii switi, puis c'est, en fait, na kon taki, c'est mort a switi. Na kon taki, enke fa den man e pee taki ye, den meke uman kon de. Na kon taki yu ngi na a sani de na switi fu wan uman. Na kon taki ya meke wan uman kon wan kodo leisi a ini wan neti. A ná wan kodo leisi, a mu e meke mi kon constant en fait, ma a mu e meke mi kon constant. Dati de ne na extrême, dati de ne na switi seefi, ma a tuu taki a switi te a man meke i kon, tu vois. A switi, ma extrême, bunbun switi seefi, a man mu meke i kon omen leisi a ini a neti. Non, non, ya so, enke fa i e taki na ape, dati taki gi yu, ala den man di meke den uman kon wan kodo leisi, kon taki den á satisfaire a uman, den á meke a uman plaisir. Den uman den satisfait, den satisfait. Fi i kon, enke uman i satisfait, a soki be bun. Dati de, somen anga i kon, winsi a wan kodo leisi, we, ne a man, ne i kon wan kodo leisi a be bun, ma da kon taki te i kon omen leisi, da kon taki a be doo peesi. Na a man valide. Ya, a be doo peesi. Kon taki ala den man, doo peesi, a be doo peesi. Doo peesi. Ma est-ce que wan man, fi i kon omen leisi, a man valide. I sa fa fu wan man meke i kon kande bijna neuf, cinq fois a ini wan neti. Neigi pasi, da kon kiti, kon gi wan toli, kon gi wan toli a ini a famii fu ya so, a famii fu Radio Wieloetoe. A ini wan neti, omen leisi i si enke wan man sa meke i kon a ini wan neti? Boy, ça m'est déjà arrivé 9 fois. Neigi leisi wan man meke i kon? Ouais, 9 fois. Wakiti, kande mi fusutan san na neigi, no teli. 9 fois. Wan, neigi, 9 fois, neigi, a fika i tu a na konti. A 9 fois, après, c'est que a personne, tu vois, en gros, a déjà en bonne condition, den sani na ape, il est pas non plus trop fatigué, il est fatigué, a di ape, tu vois. Da, wan dei u teke wan fa den e kai, taki boy, tya kaba, u mu si moo. U komoto, on n'est plus à la maison, et puis u go, tu vois. Neigi leisi. U bata peesi. Et ouais, c'était super, en fait. 9 fois. 9 fois. Je compte, bika te mi taki neigi leisi, a ná kon taki a moment di anga sama bigin, a pe kon taki a ini one day, tu vois. A ini a dei de na neigi leisi mi kon. A ini a dei. 9 fois. Ouais. A man ape taanga. Bika a expérience de mi á meke en noiti, na mi si taki mi á doo peesi. Na kon taki mi á doo neigi, i sa sa neigi leisi mi e si. We, est-ce que we biibi a mi e si anga a taki fi a den taa man fu mi ya, we biibi en baa? Non, non, c'est no kan biibi, tu vois, mais ouais. Et du coup, mais mi e taigi i taki, en fait, na a condition fa i anga a sama, en fait, na... En fait, c'est un tout, en fait. A ná wan kodo sani, c'est un tout. A fasi fa i anga a sama e de, den sani na, Mi kisi wan message ya, mi kisi wan message ya, a sama taki neigi leisi a tuu, a ya possible. Et du coup, a fasi fa a sama e poti a condition di i anga a sama e de. Edmond, yu taki a ná wan man be e go, a wan didibi be e go na pe. A wan didibi be e go, fa a man meke i kon neigi leisi, a wan didibi. A ná didibi. A ná didibi, attends. A ná didibi. Ok, wo go anga langa anga den taa question, bika na mi e si a na a lasiti sama di wo teke, na wo kaba emission. Da taki gi yu, est-ce que a miti kaba, kande i de a ini wan den, na i man e den, i de a ini wan den, na te i luku na i si taki i nati? Ouais, ça m'est déjà arrivé, attends. Je vais pas mentir, attends. Ça m'est déjà arrivé. Taki, i musu go, bika omen sama e aliki u, san na sama e aliki u, den sama wani ala sama fusutan. Taki, taki, a miti. Ya, miti mi kaba. Ouais. Kon taki, na a man fi i e den, ma i kon. A ini mi den, ma mi kon, tu vois. Wakiti, est-ce que fa i fii na a pisi na ape, fa i, non, a ini i ede, poti wan a ini i ede, fa i fii a man fi i, just kisi a man fi i didon na ape, da kon taki, te i na i si taki i kon, ma na a man fi i de. Genre, j'ai rien senti, genre, i e bedoel taki kande mi fii culpabilisé baka ten. Non. I de méchant, attends. We, i de méchant a so, den sani fu den. Da taki, non, non, i e culpabilisé taki, non, non, i fii enke a man fi i lagi en, den sani na ape, no, a fu den sani de. Non, ça, i de mu culpabilisé, a wan ressenti, en fait, c'est quelque chose, je suis humain, en fait. Non, a buulu lon a ini mi sikin, en fait. Ma mi á e kon culpabilisé gi a sani na ape, a ná taki a wan sani di mi du. A wan den, na wan moment, den sani de, tu les contrôles pas, da mi ná o kon e kon fii culpabilisé, fu di i didon na ape, da mi e denki wan, kande mi den wan taa sama, ne kande mi kon, na, ma fii culpabilisé fa sani na ape, u ná o lei gi useefi, a man seefi di a o du en sani, kande da den gi en sama, fa i de seke fa a boi taki, noiti den o kon e kon taigi den, na o taigi a ini i fesi, enke uman pikin seefi, mi préfère mi holi mi sani gi miseefi, na fu sa da a na ape. Je veux pas te blesser non plus, ya abi, non. Ok, d'accord, taki. Ok, i sa taki anga i man, u gi ala sowtu toli, den sani na ape, ne a taigi i taki, baby, mi á o koli i, san i denki pasa? A neti ya, son den wan den, en a den di mi den, ya be de a ini, ma mi fii switi. Mi den wan hii taa den, kon taki mi de a ini wan goontapu, anga wan tu uman, wan tu mati fi i. Anga wan tu uman, anga wan tu mati fu mi. Ya, taki a den wan den anga wan tu mati fi i. Ma ya be de ya, a ná yu, a na ya de, a den wan den anga wan tu mati fi i, nya kon. I sabi, Flexi, te i denki so tan. Genre, en gros, efu na enke fa i taigi mi a ande, da mi o piki taki jamais, a ná o den taa sama, bika je me connais, en fait. Et je me connais taki, en fait, kande da a o de anga wan taa sama, a o denki mi, na da mi a o denki, ma na mi, na o denki taa sama anga mi, di enke i didon na ape, c'est impossible, en fait. Saide a impossible gi a man, ma yu a possible gi i taki i e denki wan taa sama, saide? Bika, bika u san, Flexi, bika u san. A sani tan, a sani tan, en fait. En gros, a le seke fa man enke abi saki, a abi man a man tapu, a so seefi tu a abi uman a man tapu. Ok. Dati wani taki gi yu, gi yu, i enke a uman ape, i sa denki taa man, ma a man, a ná uman, impossible fu a man denki taa man. Na da mi taki, te mi taki so, en fait, mi taki par rapport à mi, a ná taki namo namo mi kan denki taa man. A kan denki taa man, ma en fait, tu vois, kande anga libi so, den sani na ape, kande sama be e boli sani gi i de, a wan sani o de meke yu o denki wan sama namo taki kande. Ma a abi son wan enke fa den e kai en, kon taki, fa a ini kamba a ini bedi tapu, en fait, a ná o kon denki taa sama anga mi na ape. Alors que je sais, na fu, je me vante pas, mais mi sa du mi sani. Ok, na we fusutan i, baala. Na a lasiti question di mi wani poser i, dati wani taki ya gi yu, ok, yu anga i man e sex. Nya, ma pe sex de, i sa taki taki ya. A i seefi taki, dyonson taki ye poti a man fi i bun. Ape anga i sex na ape, ya i taki taki, baby, san ye gi mi ya, ye poti mi bun, na bun niveau ye gi mi ya so. Ye meke mi denki mi ex, san ye du? Yo, taigi i de, Flexi, je suis désolée. A ná o komoto a mofu, mi ná o misi seefi. A ná o komoto a mofu, mi ná o misi puu en seefi. Je te le jure. A ná yu taki o, na a man taigi i so. A man taigi mi so. A man taigi so, non, mi á denki mi o de anga so wan man. Je pourrais pas, en fait. Yo, tu a man fi i fasi na ape? Yo, mi o taigi en taki da i go ne en, en fait. Wakiti, dati wani taki gi yu, yo, tu we i man fu di a taigi i taki, ma, yo, a taigi i, ma ye denki yu ex a ini, ye denki wan taa man, ye denki wan taa man fu te i go ne i man, a man fi yu á wani kibi no wan sani gi yu, yu anga i man, we fusutan useefi, ne a taki mi á e kibi sani gi i, taki mi á e kibi sani gi i, ma tide. Anga wan kibi, il faut arrêter les conneries, anga wan kibi, next gi mi, en fait. Donc, ça, mi préfère taki garder gi iseefi, en fait, mi á e si intérêt fi i taigi mi. Garder ça gi iseefi. Ok, u si, ne mi e taigi yu wan sani, tide mi wani taigi yu wan sani tide. O, wan sani di komoto. Ye, no, no, da i wani daai a taki. No, na i daai a taki. A ná ala sani, a abi son sani i sa taigi sama. No, ma i daai a taki. Luku no. Na i daai a taki, ma uman pikin tu, mi si u kaba tide, da de fu tide, taki tide. Di mi yee den taki fu u, ne mi fusutan kaba taki. Uman pikin, u lobi te den e lei gi u, te den man e lei gi u, a switi te den man e lei gi u. Dati wani taki u á lobi a vérité noiti. No, ma a mu, est-ce que yu wani a man e taigi i a vérité? Yu wani a man e taigi i a vérité? Ouais. Ne a man taigi i a vérité na a moment na ape de san. Non, non, de ligei. Ai, yu wani fusutan, yu wani a man e taigi i a vérité, ne a man taigi i a vérité taki non, non, a so san i sa taki mi meke. Yaliki. Man e taigi vérité, ma ná ala vérité bun fu taki. Oh. Ma mi wani mi man taigi mi enke, imagine, teke fa i taki exemple di i gi na ape. Imagine, en face, ye blessé a sama, en fait. Tu vois, c'est une vérité, en fait. Genre, taigi taki, ye gi mi enke fa ye gi mi a so. A moment, ye meke mi denki mi ex. A moment, réfléchis, en fait, ne i taigi so wan sama, en fait, fi be si, tu vois, c'est que tu vas casser l'ambiance, en plus, yo kasi a ambiance kaba, di i anga a sama di sani na ape, donc, non. A mo bete, laisse ça, ma après, kande, efu kande i du i sani a doose, den sani na ape, pikin kon a doo, bika den vérité de mi mag fu sabi. Et après, da mi meke mi choix efu mi e tan anga yu, efu mi ná e tan anga yu, en fait. C'est un choix, da mi meke mi choix. Ma den sani de gi mi, a abi son vérité de a so. A da fu i ná yee. Déjà, enke a vérité na kande i meke pikin a doo, i waka, ne i meke pikin a doo, den sani na ape. Gi mi a san fi i taigi wan sama, bika tôt ou tard, a o sabi en. Ok, donc, ma kon taki a vérité na ape, ne a man, enke fa a man e denki en ex na ape, a man á man taigi i taki, san i e gi mi a so, i e gi mi enke mi, a man á man taigi i a vérité de. Déjà, mi taigi i kaba taki a ná o taigi mi, mi dati a ná o taigi mi, ma a sama di a o taigi so, en fait, mi préfère enke den sani na ape, gi mi a ná ala vérité bun fu taki. Enke sani na ape, garder sani de gi iseefi, en fait. Ok, ok, a bun, u fusutan. A fasi, u á o holi langa moo, lobi gi i pasa wan bun neti. I seefi tu, i seefi. Ok. Ok, alikiman fu Radio Wi Lutu, i si taki u doo na a kaba pisi fu a radio ya so, u ná o man teke sama moo, bika i si taki a yuu gwe tamaa, i si fa a dei e kon, a dei e go doo ete, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na u o taigi taki, u á o holi tumisi langa moo fu a neti moo, dati o taki u doo na a kaba pisi. U o teke Niti fu Niti meke wan conclusion gi u gawgaw. Na u o tapu a radio, alikiman fu Radio Wi Lutu, a foluku fu Radio Wi Lutu, i seefi sa kaba fa a kon so de a so. Kon u o teke wan fu den, Niti fu meke a conclusion gi u, na u kaba anga a dei fu tide. Da sondee feegete, we miti monde baka a ini Libi Makandaa, dati o taki monde we miti a ini Libi Makandaa, dati o taki we akisi taki, taigi u wan sani di miti yu, di ya wani miti no wan taa sama monde a ini Libi Makandaa. Dati o taki we teke Niti nownow ya so, Niti, san na a idee fi i di i e tyai kon a ini den conclusion fi i, baala? San mi sa tyai kon tide na taki mi leli sani, boi, anga mi e solo tete. Tide mi yee sani taki uman e kon neigi leisi a ini wan dei ini. Ye, en vrai, na neigi leisi a meke a kon. Dati franchement, mi á o koli en, mi á man kon gafa gi en, noiti mi á meke a sani de, fa den e kai en. Dati o taki a man de, non, a man de taanga. I sa, neigi leisi, man, u á o koli useefi. Neigi leisi, franchement. Kon mi be sabi a boi de, mi be o go teke les. Bia, i sa, neigi leisi. A man bun. Ah oui, papa, a man bun, a man bun, a man bun. Dati de mi leli fuu sani, hein. Sani mi leli bia di. Ma ne mi e taigi, meke Radio Wi Lutu na the best. Ne mi e taigi u taki den sani ya so, son leisi, den sama ya de, bika a abi son sama e kon, son leisi, ne den e taki o, Radio Wi Lutu a soso seks sani we taki no. Wa mu e poti a sani go na pe u wani, monde, wa mu e... We ya, soso seks sani we taki, disi puntu. Ma na a libi, ne mi e taigi taki na a libi, u no no a so, wa o koli useefi. Busikondee sama tu, i sa wan, mi be feegete fu taigi u wan sani, ma mi abi fu taigi u en tide. Busikondee sama, u sabi san e pasa anga wi son leisi. A sani di u abi a ini wi ini, en fait, u ná e lobi en, enke fa we taki, fa den e kai en, san den e sikiifi teke na wan nyun sani. Ma fi i aliki, fi i e suivre den gaan chaîne de télévision ya so, omen émission de ya so, parce que den sani den e du ya so, den e du den, den e paati den wan pe, ma di fu ya den ná o paati, den o taki du we san den e meke na, ma den e paati di fu a taa sama, dati o taki, ok, na den fi den e, fa den e kai en, ma i sa fa we kai a sani de so, ma ya so tu, u si taki e du so, dati o taki, yu, na a bad mind de a ini, kaba na a dyalusu de a ini, a sani de den e kai dyalusu, takuu mani, bika di fu a taa sama ye du en, ye paati en, fa den e kai en, ma ya lobi en. A leti ke, non, non, den, fa den e kai en, den sama di den e suivre. Ok, dati o taki wan special big up gi, fa den e kai en, na ape, fa den e kai en, Gayu, teke special big up anga a pikin yeepi di i tyai kon ya. A lobi gi Gayu, teke special big up live a ini Radio Wi Lutu. Ai go de, sondee feegete, u feegete, i seefi sabi fa, pikin pub fu Gayu, sondee feegete, fi i wani perruque, non, non, ya so na période de confinement ya so, i bigin seeka iseefi, ye contacter Gayu, a pub fi mi e pasa bakadina, mi o programmer, ma á wani pasa. Ye keti, di a be wani kon a ini a sani. Sondee feegete, ma fi i e suivre Radio Wi Lutu, i si taki a pub fu Gayu de na ape. Lobi gi yu. Ne a sani mi e taigi yu, dati o taki, ye blame enke fa Baka Boy be pii en sikin na ape, man bleach, ye blame Baka Boy, taki Baka Boy bleach, fa den e kai en, ye boycott a man, taki a man bleach, fa den e kai en. Ma i favori artist na, fa den e kai en, na Vybz Kartel anga Nicki Minaj, san na a idee fi i, dati o taki na pur dyalusu de na ape. I seefi sabi fa, dati o taki ala ten ete, busikondee sama, a sani di u abi a ini u, u ná e si a waarde fi en, na di fu den sama, we moo waarde na. I sa soi de, dati o taki wa e join useefi. Ye blame enke fa, fa den e kai en, Lénaïck de ape, ye blame Lénaïck taki a wani go toon maire, a wani go, fa den e kai en. Ma sondee feegete, a maire di i be support, di i be join, enke fa Léon Bertrand be de ape, a be de ministre, a be de maire, a be de omen, fa den e kai en. San na a idee, dati o taki san i abi a ini i ini, i á lobi en. Dati o taki... Fokolon, fokolon, fokolon. Si de Gayu e seli en moi perruque, i lo, denseefi Gayu, perruque di Gayu e seli na ape. I ná e join Gayu, ma di fu a taa sama i e bai en, ma na denseefi, fa den e kai en, dati taki no, na a bad mind di de ape, dyalusu. Join ini, u sabi de, da so a libi de, dati taki san i abi a ini i ini, join san i abi a ini i ini, fi i man join, fi i á man join tu, na fa den e kai en, no kon meke hypocrisie, na i e, fa den e kai en, na i e join di fu a taa sama, na i e paati, fa den e kai en, na i e taki di fu a sama fi i á bun. No, fika a sama meke a du en sani fa a bun gi yu, ná kon taki sani na en tapu, na i du san i abi fu du, na we fusutan. Ok, live a ini Radio Wi Lutu, na we gwe moo faawe, big up yu anga yu. Neti, san na a idee fi i di e tyai kon fu kengi gawgaw? Ne mi e taigi Radio Wi Lutu, teke fa i pasa den message de, dati de, mi á man pasa den sowtu message de moo, bika san den teke a ini den, si ya, da den denki den yee. Edmond, wan moni kai, bia, Edmond fende wan moni, si, Edmond poti wan 20 euro gi Radio Wi Lutu, teke big up Radio Wi Lutu. Den boi ya ná e poti moni gi radio. Lobi yu, Edmond. Edmond poti a radio ya booko de. Edmond poti wan moni, da taki radio u o rise up, radio u o go a fesi. Edmond, big up yusefi. No. A ná anga fesi radio e go ya booko, booko. No, a No, ai go a fesi. San a poti de, ai go a fesi. A boi ya poti moni a radio, pol. DJ, san u be o taki? Ye, tyai go, mbala. We no, i sabi ala sama e buli ke wagi melo, bika ke sani, ala sama abi en fasi fa ai sex, a di sama kan e system fa ai sex, na o kon taigi en na radio ya tu. Ma efu wan sama ya kande a wan sabi a tuu fasi fa ai sex, da ai kon miti i, i sabi fa den sani de. Ya, ma i o leli fu sani, den meisyo, somen fu den meisyo a doo peesi den e sex, boi seefi sabi. Donc a libi ya so. Ma wan sani mi á fusutan a hii toli ya tu, Flexi. Ok, ma tide na a thème, na a question di be poser, ma mi si enke i abi moo fusutan fi i denki wan sama di i anga en be de, à part a sex. No man, na tide we taki about sex, hein. So mi e feegete, bika wan meisyo, big up a Natasha, wan special big up gi Natasha. Natasha, a taigi u taki i enke wan uman, efu wan man, fa i anga wan man e sex, efu na a misi kai en ex nen. A taigi taki ye gi en mi en fa de ke, a misi kai en ex, ke ye. Kai, kon de ape, kande i anga i meti e sex, na a misi kai en ex nen. Fa yo fii? San i taki? A misi kai en ex nen, i anga en e sex, na a misi kai en ex nen. A misi kai en, yo. Bia, den sani de enke fa mi de, mi á o kon gi den toli ala, yo, bia, ma ai pasa. Ai, a sani di e pasa, man. Kon taki a sani di e pasa, na kon taki a sani di e pasa. A ná anga mi a pasa. A ná anga mi a pasa. I fusutan? A ná anga mi a pasa. Ma uman pikin gi mi toli kaba taki en anga man be e sex, ne a go misi kai en ex nen, ma a bun fon fu a teke. A nyan fonfon. A pikin nenge fonfon nyan, ne i so. Di a misi kai en ex nen, ne i fon mi en? Na mi fon mi en, wan sani den e taigi, i e taki na mi, no, na mi. Ok. A meisyo di be e gi mi a toli fi en, den fon mi en. Bika kai en ex nen, a abi man di e fon mi yu fi i go kai ex nen a so, gi tapu na pe anga i sex de. Ya, a abi man di e fon mi yu fu puu fusutan gi i. En fait, a man e fon mi fu puu a ex di a ini fusutan, bika i enke wan man di e sex, a man de na fusutan tu. So ya poi ex, i nen, i man e kai en a sex tapu, a taa man fi i nen, i ex. Den sani de, no, gi den wan, Flexi, ke mi pasa a message fu mi, mi wani pasa gi den meisyo, tyai go, mi o pasa tide. Den meisyo, mi o gi u wan toli, ala den meisyo, sowel man tu. Den sani de na sani di i mu meke fi i a ini i libi ini. Boi, te we gi toli, u de a radio we gi den toli de. Ma den sani de na wan tuutuu sani di i mu meke moiti fu a miti i a ini i libi ini. Efi i e denki yu ex, i anga i ex be e libi, bika efu na bun yu ex be bun, so i anga en no be poi paati. Kon u taki a tuu, tyalanga. So, efi i anga yu ex paati, i kon fende wan taa man fi i anga en libi, da yo de ape e denki, plus i e go taigi a man. Bala. Ok, wakiti, mi o koti i de, sama taki mu tan moo fu, wani tan moo, u sisa fa u pai a moni pull up, na we tai tu a pikin ten gi u sisa taki da so, u le a so, sama mu go anga fesi. Tyai go. Ye. Ye, ma mi di tiga u kon baka da mi go a ini a chat, da sani go oli go doo, ma mi o taigi i den sani. Tyai go, mbala. Bika te i anga wan man kon libi kaba, i kon meke wan nyun libi anga wan taa man. A kan taki i e denki ex ete. Bika wan meisyo sikiifi gi u a taki a misi, a misi, a ná fu seefi, a misi, a misi kai en. A fon di o fon mi yu, a meisyo dede, i fon mi en, booko ala en mofu. Efu dati, ma i lafu, di o fon mi yu. Gi yu, san i capable fu du fu a misi kai en nen? Bia, Flexi, den man gi u man ya, wan i fon man bia. Bika leti enke a uman di e taigi mi na a sani de, en somen uman di ape o kon taigi a sani de na compétition, wan boti anga wan taa man. Mi niti ga na i de a compétition anga man. Efi i fende taki di mi e go a ini, mi á e go a ini bun, go de anga i ex, mi a so mi e libi, man. Ma sama, a misi, a misi kai en, a misi, a misi kai en, a fa den kai en. A taigi taki ai go neen bun, a misi, a misi kai en nen, kai a kai en nen, a misi, a misi kai en. Efu na wenti fu misi mofu e taki, bala, i tapu, i go meke moiti seeka i gaansama. Bala. Meke i seeka i wenti, seeka. Edmond taki fi i saka a telefon, i ná a moni. Boi, a boi de money pull up tide, tide a kon towe wan money pull up, God bless en. Mi e gi a man de respect a ini a chat. Tyai a toli fi i go. Ye fusutan, dus, mi kon pasa tuutuu serious message, mi e pasa gi den sama. Dus, yu di teke wan taa man e puu a ex fi i a ini i libi ini, a di i wani wan taa nyun libi. Dati wani taki a libi fu a ex fi i di a be e libi anga i de, a ná bun, ne i kon de anga wan taa man. Efi i e denki ex de a ini i ede, da i e denki a ex. En efi i go de anga wan taa man, da i e denki ex ete, ya kaba ete fu libi anga a nyun wan di i kon teke ya. Ye fusutan? Bika efi i wani wan nyun libi, a ex fi i di i no be lobi moo, di no bun moo, te i towe en, u tu man paati, ne i kon de anga wan taa man, da sowtu libi i mu libi enke a ex fi i de? Mi anga en a baala, mi anga en a famii, mi anga en a tweelengi fu mu libi a seefi libi de, fi i mu feegete yu ex. A mi o kon meke i feegete yu ex, a mi anga i be e libi e si dede. Ma, oke, ma kon taki ne a uman fi i taigi i taki, bebe, na fu wan fasi, ma san i denki, a taanga gi mi fu mi feegete en so gaw, ma a ná taki mi á lobi en, mi lobi en, ma na a taanga gi mi. Go taanga, da te i kaba feegete ex, da i kon libi anga Nitiga. Ma, oke, ma dati taki, Niti, noiti a miti i ete taki i de anga uman, na kon de anga uman, na i e denki en ete, ma ya wani a uman moo. Mi á de a den sani de, mi abi fuu sani fu du a ini mi libi yee, man, fu kon tan e denki uman yee, ma mi abi mi libi fu libi go a fesi. Den sani de, mi á de a den sani fu den meisje de waka, den pikin paata taki fu den meisje ya. Mi abi fuu sani fu du a ini mi libi, man, Flexi. Sani pii a ini mi libi di mi mu du fu kon tan e denki baka uman. A teli we teli e go anga fesi, plus yu mu te a waka uman di fu na wan ex, mi á sabi. Mi o kon suti kon nanga lawlaw toli. Mi taki mi pii boosu tide, mi o suti zomaar. Taa sama de a ini mi libi ini, yu, mi á de a i sama, mi so mi anga i á be o paati, man. Ye fusutan? Mi anga i á be o paati. Den meisje ya so, den sama anga man. Efu i wani wan bun libi, na den sani de i mu de. Libi di libi, denki go anga fesi, boo fu denki baka. Te i bigin denki baka, puu a man di kon a ini i libi nownow, da i go anga baka. Oke, ma na Niti, fu mi fu saide taki gi yu, efu i uman kon gi yu wan toli so, na i feni taki a wani go de anga en ex, taki oke, u luku no, san i denki? DJ, te u e taki sani, u mu e taki a seefi sani. Saide meke i o kon gi mi ex toli anga yu? Ma wakiti, anga mi. Dati taki, oke. A ini radio wi tu ala ten te u e taki yu anga uman, u mu abi conversation anga den sani na ape. Na kon taki ne i uman kon taigi i taki, luku, san i denki, mi á o koli i, bebe. Den ten ya so, a gei enke mi á e fii so bun, bika mi e denki mi ex ete, ma mi á sabi saide mi e denki, a ná wani mi wani en, ma a de a ini mi ede den ten ya so, ma i sabi taki a yu mi lobi. Flexi, mi o gi i wan question baka, now now ya, right now. Ma i ná abi piki, ma wan toli mi e gi i, ma na réponse ya mi o gi, ma a wan question mi e poser yu. Yu anga wan uman waka miti ete di fika wan man, da a taki bun fu a man de? Taigi mi. Pe i miti a uman de wan dei? San a e taigi ala yu? Soit a be e fon en, a den sani de a e taigi i, ma noiti wan uman e taki bun fu wan ex. Mi á miti en ete, ma mi Nitiga de ya. Dus den di e kon e taki a taki, mi á e feegete ex, ofu san, a lei den e lei. Enke wan fu den meisje be kon a radio, sa taki fa sa teke wan mati fu a ex, en den baka a kan du anga en. Ma i si mi de taki a man de, Flexi, i denki taki a libi 10 yali bun anga a meisje de, wan example mi e gi i. A libi 10 yali anga en, na wan kodo mistake a man meke, ne a man mu dede. Sowel wan manenge, wan uman du en 10 yali bun, wan kodo leisi a meid waka gi en tu man. A e poli a meid nen. Ye fusutan? Dus goontapu tu, mi baala, a tuutuu libi. U de a radio, u e kengi pakisei, bika fa we taki a, we kon a ini a réalité fu a libi, mi e taki a sani di u saki tide ya na wan bun sani, a wan echte bun sani, bika a kengi we kengi pakisei. Fu sabi pe a goontapu e go. Ma a ini a tuutuu libi, yu enke wan sama di fika wan taa sama, mi á denki yu e denki en moo, bika a á de a bun moo meke i fika en. Wan sama di bun gi i ete, ya man fika en. No, ya man fika en tu, Flexi. Mi fa mi de a dede ya, ne mi de anga mi uman, te a de a bun gi mi ete, ma a de mi á wani mi uman, ma a ná bun moo. Dati wani taki wan nyun libi kon a ini a sama libi di mi no lobi moo, wan nyun sani a sama e du, a ná e bun gi mi moo. Ma a ná taki a á du mi bun, ma den bun de, mi á e s'intéresser moo fu denki den moo. Na wan kodo tingi fisi e poli wan hii baakoto, Flexi. Wan tingi fisi e poli wan hii baakoto. Dati wani taki fu mi fika i te mi go de anga mi uman, a fesi mi e denki gwe, mi á e denki baka moo. Ala sama di e denki baka na buuya yu e go teke. Te i go a paapi, a abi paapi di den man e wasi, te den man e wasi, den taki i mu waka gwe, ya mu luku baka. Na fesi u e gwe, Flexi. Yu, ya ex, yee, i nen ex, ex ná e bestaan. Yu na ex, i ná next, ex, baka yu de. Mi e go anga fesi. Ye fii mi, ye fii mi tu, DJ. Dus, i mu fii mi tu, fii mi. Dus, ya, we fii yu, mi baala. Bueno, DJ, yu a mi baala, Edmond a mi baala, Disco fu mi a mi baala, ala den sama fu Radio Wieloetoe na mi famii, u toon famii tide, uman sowel man. Ye fusutan? Yu di fika ex yu, mama, denki fesi. Yu tu, moi boi, di fika yu uman di no bun gi i moo, ex yu, denki fesi, feegete ex. A abi ex, mi o taigi u baka tide, mi Nitiga, a tapusei boi, mi o leli u wan sani tide, en mi á e leli u, mi e taki. Mi denki, hein? Taki a abi uman di i fika, tyai kon a ini i libi baka fu kon buuya i anga a nyun uman fi i di i anga en e libi na ape. Efu i wani biibi mi, efu i á wani, da i daai go baka a yu ex. Sowel yu enke wan uman pikin. Yu anga yu man paati, i teke wan taa man, a libi fi i e go. Ma yu e denki a ex fi i ete, bika i fende taki a bun ete, ma na kande mistake, yu o paati. Daai go teke en baka, da yu o si a libi fi i fa a e gei wan, i si nownow, efu mi taki so kande a goofu, ma yu o gei wan lowe dagu di ná a masaa. Ala pe a siibi, na tu masaa i abi. Te i siibi, i teke wan boi, a so i nyan, en yu o taanga angii, bika na tu masaa i abi. A so den e kai den dagu de, ye fusutan. Yu di tan anga wan man fi i, ex no bun gi i moo, si en enke wan lawlaw sani. Yu di teke wan nyun uman fi yu, yu anga en e libi, si a ex de enke wan lawlaw sani. Mi Nitiga nownow, na di de a ini mi osu ya, dati mi e denki. Ma i sabi omen ex mi abi, boi? A e pii fu mi yali. Efu den sama wani u taki toli, mi kan taki toli, ma mi á o taki toli want mi toow, fu u lesipeki en. Ye go dati di de. Ma mi lai ex, ex dati pii na mi baka, ma mi feegete somen fu den. Mi na somen mi feegete den, DJ. A so kali kande mi anga yu o kon epe, mi e gi i switi toli. Bika mi a wan man, a ini a tuu, mi á o taigi i sani fu blesser, mi á lobi blesser sama a goontapu. Ma ya e teli moo, man, ya e teli moo. En winsi mi da e kon gwe baka, mi á e teli i enke wan uman baka. Mi teli i enke a street uman di mi be go. Te mi go anga fesi, mi teli wan uman. Ye fusutan? Oke, mi baala. Ne meke, a libi di u e libi ya, DJ, san di kon a ini i libi, oli en taanga. Winsi a man be nyan i sani te i be fii en bo, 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 enke pikin meti ofu foo. A nyan de i mu feegete. A nyun man di kon a ini i libi, ne a man ná e nyan gogo, a á poi nyan yu. Efi i be miti wan man di be e leki ala i kakalasi, bika nownow mi yee den e leki kakalasi, te a wani leki a kakalasi fi i, da a ati e boon te a wani kii yu fu leki kakalasi ede. Ne i miti wan man, ne a man á wani leki kakalasi, feegete kakalasi be e leki anda. Ye fusutan? Ya pikin meti, meke i waka e leki kakalasi, fu kakalasi á be si san fu e leki. Ala u pikin mi, fu kakalasi á be bun sani fu waka e leki so. Ye fusutan, DJ? Denki go anga fesi, feegete den waka, den lawlaw ex, den waka i denki a e taki, somen lawlaw taki a ini a radio ya, e kon e taigi u taki, e kon e taigi sama taki, fa mi be kon a radio ya fosi leisi now. Mi be kon ne taki wan sani kon ne nyan mi komoto fu mi yee goontapu kaba so, yee, Flexi. Meke mi taigi i tide. Fa mi anga i kai libi, da ye kon taigi mi te u de a sex tapu, da ye kon taigi mi a ini yesi taki, Niti, mi e denki mi ex. A ganda i mu go, ya na uman di wani libi a tuutuu libi fu go anga fesi. Na soso baka ye denki, sa denki. Ya kaba, ye fusutan, ya saasaa. Den meisje so anga den boi, tide mi á e taki gi no wan kodo people, mi e taki gi ala den people, dati wani taki uman sowel man. Libi a tuutuu libi anga a uman fi i, da u go anga fesi, mi baala. I si, fusutan? Efi i denki fu toow, toow anga di de a ini i osu nownow na ape. Na ya. Meke u luku, mi kisi wan message taki, franchement, Niti, i taki moi, ma a wan kodo fowtu i meke, son leisi kande na sama e meke i anga sama paati, na i á be wani paati seefi, na a libi kande meke i anga sama paati, i abi. Yu don, yu di towe a man fi i fu sama ede, yu don. Den taki de mi á wani yee, den de tan ya pikin lawlaw taki, Flexi. Sama á poi meke i anga yu uman paati, Flexi. Ná i mma, ná i dda, ná i sisa, ná i baala, ná i omu, ná i tia, sama no meke fi, no ma, a libi fu osu ini fi i, di i sabi fa ye libi anga a uman fi i, to, Flexi. I mma ya e kosi en, i dda ya e kosi en, i baala, i sisa, i tanto ya e kosi den, ma yo taigi den taki, i si mma, ofu mi tanto, den sani de. A uman fu mi di mi anga en e libi ya, mi á o koli u, mi á man fika en, ne en na a tuutuu uman fu mi nownow a ini mi libi ini. Denki taki ye toow anga yu uman. Taigi den taki na a uman fi i de ape, na a tuutuu wan de ape. Ex ná e bestaan. Diskriminasi enke fa u be taki en dei ya di pasa, di a e kon doo disi, mi o taigi den baka. Sama á mu leli i fa i mu libi anga yu uman, sama á mu taigi i sowtu uman i mu teke, sama á mu leli i sowtu uman na a bun uman a ini i libi ini. Yu uman di i anga en e libi, ne en na a tuutuu uman, ye si a bun fu a uman fi i. Wan ten i weki mamanten, to, DJ. Sama no sabi san a uman fi i e du gi i a ini osu ini. Tapu a kamba ini na ape, na yu anga yu uman e sex, ná yu anga mati ofu sisa. Ye fusutan? Ala den bun di yu uman e du gi i, to, na yu sabi en. Ye fusutan? Sama no mu taigi i taki a uman fi i de, a waka gi i, da i lon kon a doo ede di ya. Den sani ya, te i de pikin man, yee, te den taigi i taki i uman waka gi i, da i lon kon a doo ede di ya, da i go towe a uman fi i, bika sama de di e lei. DJ, a gaan moi uman fi i di i anga en e libi, a bunbun uman fi i di i e lobi fa u e libi, o. Ye biibi mi? Oke, kon taki na den e lei fi i towe en. Den e lei fi i towe en. Meisyo, a mma fi i di e meke, e kon neigi leisi, yu anga en paati nownow, a so i taki. Den lei gi i, o, ne i towe a man fi i, ya o fende dati moo. Koloku. A no de a baka anga, na san di ye suku anga pikin a dda ya fi i fende en. Ne i towe en, ya e fende en moo noiti. Donc yu enke uman pikin, yu man di e libi bun anga yu, a dati i mu oli. Den wan di e lei na ape, a lei den e lei. Winsi den yee taki i man waka, to, a tuutuu mofu taki na a man fi i e taigi en. Den be gi uman bee, dati mi biibi. Tide mi waka gi i, dati mi biibi. Ya si, na teke mi yee taki da i taki. Yo buuya i libi. Nownow man anga uman taanga fu fende, Flexi. Meke mi kaba pikinso. A sani ya o langa, ma mi o gi den a toli ete. Ma á mu langa tumisi, Thiago. Ee, ye. Mi o satu en, mi o satu en. A ladio, a mi ladio, mi anga den. Thiago. DJ. A abi uman di e krei fu fende wan man. Ye biibi mi? A abi man, nownow ya di mi e taigi i taki, e kee gi i taki, nownow ya, to, Niti. Be a wan kodo man wan mi e tapu waka. Ye biibi mi, ye fii mi? No, ye fii, Thiago. Ne i fende a man a ini yu libi di i anga en e libi, da na mi yee taki yo teke fu libi anga a man fi i, ya kaba ete fu libi anga a man, yo tan a ganda ete. I fende a bunbun uman fi i, da ye waka e yee, di a uman fi i moi, to, da den e wani fi i anga en paati, da ye waka e yee mi yee taki, da yo towe a uman fi i, a ganda yo tan, bika yu, ya kaba ete fu libi anga uman. U siibi switi. Den uman di e denki u ex, u tan denki den. Ma u luku den pikin buyere fu u no nyan den. Leti leti. Ok, alikiman fu Radio Wi Lutu, di mi si disi be de a baala fu u, den e kai Niti, live a ini Radio Wi Lutu. Pasa wan bun neti, mi baala, siibi switi ya. Ok, alikiman fu Radio Wi Lutu, lobi gi yu anga yu san be kon teke yu ten kon aliki Radio Wi Lutu program tide. U seefi sabi kaba taki a foluku fu u de ya so. U pasa wan bun neti, dati wani taki u o miti wan taa dei baka. Te u taki u o miti wan taa dei, dati wani taki u o miti a ini Libi Makandaa program. Lobi gi yu, lobi gi yu alikiman fu Radio Wi Lutu. Big up yu anga yu. Sama sa taki Flexi wan de, na soso taki fi de. A radio u de. Ok, big up i seefi Fresco. Fresco, san i taki? Ok, no. I seefi sabi Fresco, i sa san e pasa, sama e wooko. U abi fu go na wooko, ma wan fu den man di abi fu go na wooko tide, u á confiné fika a osu. I seefi sa taki. Lobi gi ala den alikiman fu Radio Wi Lutu. So ná feegete ala sama, u mu tan na osu, u mu lesipeki san den e taigi u, bika san e pasa ya so a ná wan lawlaw sani, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na u e begi anga ala lesipeki taki, tan a osu, du san den weti, san den papa taigi u, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na u pasa wan bun neti, ma i seefi sa taki ya, u o go na wooko, na u abi fu tapu osu, fu u abi taa sani fu du, na u de ya so anga u, ma a ná taki ya u á balangi leti gi u, u balangi leti, ma i seefi sa taki ya. Lobi gi yu alikiman fu Radio Wi Lutu, anga a moi poku san e kon pasa ya so gi wi. U pasa wan bun neti, alikiman fu Radio Wi Lutu, too much love. Mi doo wan dei, ma o mi uman. Waka mai waka te wan dei a teke boo. Kii mai kii te wan dei a sooto. Ma fu wan dei a wani moi taigi mi fu mi teke mi lai, mama, eh. Mi doo wan dei, ma fi a pisa mi ati te, mi doo wan dei, ma mi ná o blame yu, no wan sani, mi lobi wan seefi a sama tu. Fa di soti de gi mi anga yu, mi seefi de a ini tu. So da mi o forgive you, baby. Ma mi á o daai kon moo, yeah. O mi uman. Da dei ya so mi anga i sidon taki te. Begi paadon fu ala mi fowtu, ye mama. I taigi mi bee bee mi lobi a. Tide mi e go, mi e go, mi lai di a doo, ye ma. Life ná e go doo bika ya wani moo. Taa fa no de fi ya wani moo. Den kii be o taigi fu mi a gwe moo. Bika Lo fa wani u holi ete, fu wani u holi en, kon mi si den moni pull up, fu wani u holi ete, kon mi si den moni pull up, a u holi ete wantu ten gi u ete ya. Mi doo wan dei, ma fi a pisa mi ati te, mi doo wan dei, ma mi ná o blame yu, no wan sani, mi lobi wan seefi a sama tu. Fa di soti de gi mi anga yu, mi seefi de a ini tu. So da mi o forgive you, baby. Ma mi á o daai kon moo, yeah. O mi uman. Mi doo wan dei, ma mi doo wan dei. Watch out now. Mi doo wan dei, ma o mi uman. Waka mai waka te wan dei a teke boo. Kii mai kii te wan dei a sooto. Ma fu wan dei a wani moi taigi mi fu mi teke mi lai, mama, yeah, yeah. Dati wani taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, enke fa mi be taigi u, na mi abi wan message fu pasa gi u, ma san u denki na a message ya? Dati wani taki a message u be pasa gi u kaba, u o pasa en gi u wan lasi leisi, alikiman fu Radio Wi Lutu, fu u siibi anga a waya. Est-ce que u o gi u ete wan pikin sani gawgaw, wan pikin korte, te u taki na korte, u o gi wan pikinso, tyai en go gi u wan pikinso, pusu en gi u, ei fo. Ma san u denki a message mi be taigi u taki mi o pasa gi u? Dati wani taki, ala den skeer G, den skeer G anga den giili G, enke fa den baala be taigi u, wan baala be taki fi mi mu pasa wan message gi u ya. Dati wani taki den skeer G anga den giili G, a message go taki, taigi den man gi mi taki Flexi taki den man á mu buuya. I seefi sabi kaba, den fly nego anga den real G, nownow ya so, meke den man de anga den uman fu den, den skeer G anga den giili G, meke den de anga den uman fu den, bika den fly nego nownow ya so, i si taki u á man kon fu yeepi den man anga den uman fu den, u á man kon fu solugu den uman fu den gi den, ma den man á mu buuya, meke den confiné, meke den profite, bika te u man ya o kon, na u man a den real G, u man a den fly nego, a u e kon solugu den uman fu den gi den. Alikiman, na wan message. A u e pasa a message, dati wani taki den skeer G anga den giili G, u si taki, She's Beauty e seli poloiki, dati wani taki a uman di u e si na ape, She's Beauty e seli poloiki, dati wani taki efi i de ya so, dati wani taki den fly nego taki na ala den sani ya den e seeka a uman fi i, a uman fi yu, dati wani taki ala den sani ya ai bai gi den, ma ai bai gi den fly nego anga den real G, nego, dati wani taki na ala den sani ya den e seeka. Da skeer G anga den giili G, u bigin seeka, u bigin go bai, bika den man taki den e kon, na den e kon teke a uman fi i, bika den man, den uman lobi den, be, den uman lobi den real G anga den fly nego, den bad bitch lobi den fly nego, anga den real G. Alikiman fu Radio Wi Lutu, na mi taki a so, den baala taki, na a message mi abi fu pasa gi u. Da u kon yee a poku ya so, dati wani taki, tu na beta yu taki, a abi ala den model di e weki a ghetto. Live a ini Radio Wi Lutu, na a last wan fu a neti tide. Ete wan leisi, ete wan leisi. A message e go taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, den skeer G, den giili G, di nái solugu den uman. Den e taigi u taki, ye, poloiki e seli. Bigin seeka, dati wani taki nownow ya so ya mu tapu a osu anga a uman, i teke en namo. Bigin seeka, bika den fly nego, taki anga den real nego, taki den de, den e kon, u confiné bun, u profite, bika den e kon, den e kon teke a uman fi i baka. Bika den e solugu den uman a Faansi ya so, den baala taigi u, taigi u, ye. Kill the shit, mi abi a model fu weki a ghetto. Huh. Nel den nego di slow, dan weki den bitch di sleep. Nel den nego di slow, dan weki den bitch di sleep. Mi abi a nyun moni anga bitch control. Mi abi den action, den wani fu show you. Mi abi a team fu kill the shit. Mi abi a model fu weki a ghetto. Mi anga mi gang, u de a ini wan car. U smoke a nyun hei, u tapu den rij. U rij, da u sutu yu blok. Mi mu e sutu yu, e dog. Mi mu e sutu yu, e dog. Ete wan leisi, yu wani commande yu poloiki, i wani taki anga a uman ya so, dati wani taki na den réseaux sociaux i e go, ala den sani de na ape, ala den information de ape, na i go commande ya. Dati wani taki ala den man u bigin seeka, dati wani taki ala den uman u bigin seeka, gi den uman fu wi. U meke den uman cadeau, u á mu feele fu meke den uman cadeau, so ya uman taki ya na wan skeer G, ya na wan giili G. Go na She's Beauty, na i commande wan poloiki gi den, wan moi poloiki na i commande en gi. Live a ini Radio Wi Lutu, a so wi taki. Pussy, knock pussy nigga hold. Bah. Hey yo, you, you, you know what to do, the gang shit. You know what I'm saying? Diamond way, money, money way, Gucci, Gucci way. Dus if you know Biggie one hustle, you know got no chance. Yeah, Gucci Frex. Bye bye, live a ini Radio Wi Lutu, dati wani taki u be de ya so anga u man a demo. Bye bye, too much love, u siibi switi. Yellow go to, sabi den nego, man yan don tapa pastel, yo zanga mi jueko. Au me lisha ne koi koi kwa nya blok. Mi be fro. Mano ko play no matianga ji. Di lobi yu fro. Yeah. Mi a wan wan pikin meisje fu go law gi mi. Gi mi wan baby fu mi level fu mi kan seks wi. Wasi mi wagi gi mi. Nái du en brom shit. Gi mi wan iPhone. Teki a Nokia, luku den go tan mi neki, fa den brenti. Sidon ya ini a blok anga yeni, we luku money. U yongu efi bigi, yongu efi bigi, efi na money ne kon a ini again. Go buy some. Kongi again, sabi we libi anga u money, wai scared, Bye bye, en sonde efu Gadu wani, dati wani taki a o kon taanga, a o kon, mi denki taki a o kon taanga, sama go piisii, bye bye, too much love, u si bisuti, u pasa wan bun neti, u be de a so anga u, dati wani taki u miti baka. Live a ini sexuality program fu den wooko. Ma sonde efu Gadu wani, monde we miti a ini Libi Makandaa. En Libi Makandaa, u akisi taki san, wan sani di pasa anga yu a ini yu libi di á pasa anga noiti wan sama a ini en libi moo. Alikiman fu Radio Wieloetoe, na so u taki bye bye. Hey. Mi a wan wan slow bitches, gi mi wan bad bitches. Wan di sa wasi en boli, kon poti en teki plane. Wasi mi wagi please, nái du en brom shit. Gi mi wan iPhone, da i teki a Nokia. Mi a wan wan pikin meisje fu go law gi mi. Gi mi wan baby fu mi yali fu mi kan seks wi. Wasi mi wagi please, nái du en brom shit. Gi mi wan iPhone, teki a Nokia. Mi a wan wan pikin meisje fu go law gi mi. En so den fegete, wan special big up gi ala den uman di e denki taki ná a man wan mu e bai tu. Dati wani taki mu e bai gi a man tu, tyali anga bai wan moi kado gi a man, bai wan moi kado gi a man, big up ala den uman ape. Di nái denki taki na a man wan buulu mu e saka e gwe. Dati wani taki ala den tu man mu e wooko together anga denseefi. Den e solugu a man tu. I bai gi a man. I meke a man plezier. Big up yu. Dati wani taki yu a wan real wifey. Teki wan special big up. Yu a ná wan bad girl. Yu a wan real wifey. Big up yu anga yu. Live a ini Radio Wieloetoe. Too much love. Bye bye. Yeah, mi pull up den bitch anga ice. Yeah, mi soki den bitch champagne. Yeah, yu moto di lusu a ini a full. Kon teli den ice. Mi poti yu fesi enke hondo fu mi futu. Yu lock saka tum. Yeah, ya mi pee no G. Ya mi pee no star. Mi ready gi show. Ya mi pee no G. Ya mi pee no star. Mi ready gi show. Wai ni mi hosu ne panti den ghost. Dem gi wan tranga i cash. Baby gi mi frow, ya gi wan kiss. Yu bosi mi pi. Louis bag. Baby tu langa cash. Big up wap wap gang. Poti den go anga moni a ini a beki. Anga den bitch anga money we spend. Anga wi si fu lolo fu smoko. Bitch di lo meke Gucci. Bitch di lo meke juicy. Bitch di lo meke Gucci. Mi a wan wan pikin meisje fu go law gi mi. Gi mi wan baby fu mi yali fu mi kan seks wi. Wasi mi wagi please, nái du en brom shit. Gi mi wan iPhone, teki a Nokia. Mi a wan wan pikin meisje fu go law gi mi. Gi mi wan baby fu mi level fu mi kan seks wi. Wasi mi wagi gi mi, nái du en brom shit. Gi mi wan iPhone, teki a Nokia. Luku den go tan mi neki, fa den brenti. Sidon ya ini a blok anga yeni, we luku money. U yongu efi bigi, yongu efi bigi, efi na money ne kon a ini. Yabi de dope fans, me too. Yabi de junkie de buy, me too. Yabi yu goni fu sutu di nego di push in face. Yabi de ice on. Yo, make a star boy. Wow, wow. Wow, sacrifice, sacrifice. Wow. Wooko taanga kon yu cash. Wow, wow. Libi rich nego life. Wow. Sacrifice, sacrifice. Wow. Wooko taanga kon yu cash. Ah. Libi rich nego life. Wow. San yu wani leli mi, a ya mi e fili yu. Efu a be o kengi mi, ne a no kengi yu. San yu wani leli mi, a ya mi e fili yu. Efu a be o kengi mi, ne a no kengi yu. Yu e taki yu e lei, lei. Ala yu face, face. Yu dyombo go hei, hei. Teki yu frow, frow. Poli yu dei. Fabrice, si mo pa flat yo papi. Toka fait tout bête poupée pour Imola. Yo di ton rol, mais to pa ka fè mo wari. Toka plan mo, toka man, put up your back, man, papi, man, mo wini. Si yo flat mo papi. Nou ka fè tout bête, nou ka foude de dati. Yo di ton rol, mais to pa ka fè mo wari. Toka plan mo, toka put up your back, man, papi. Gang, fuck bad mind, we chilla. Bitches start to pella. Euro, U S dollar. We, we chilla, we chilla. We chilla, we chilla, we chilla. We janga the baby to chilla. We chilla, we chilla, we chilla. Chipa shimbi, next no game. Kijk me boy, the goat stand for me black. You looking